南华真经注疏序。予友复圭子既疏《道德经》矣，识者咸喜太上之嫡派出，始知其渊源。然《南华》为《道德》而发明也，其文辞浩荡，其旨归邃渺，其底里直探混冥，始无始而终无终，学者又恨途迷。复圭云：齐谐者，志怪也，则鲲鱼鹏鸟，吾恶知其说，安可踵前人之妄注？数载以来，复圭时潜心《南华》，癸酉春顿悟其为丹经之祖，鲲鱼即丹经之水虎，鹏鸟即丹经之火龙。二语参破，一部《南华》莫不迎刃而解矣。昔注自郭象、向秀而下，迄今焦漪园所集《老庄翼》而上，何啻百种，不知《道德》，岂知《南华》？经中有说禅处，惟陆西星得其皮肉，至圣谛中之真色不色，真空不空，仙佛殊途同归，乃骨髓也，01P001B。虽陆西星亦茫然矣。庄子慨千载而下道术分裂而世界缺陷，不以太古无为之道提醒之，必不能反有为于浑噩。及仁义微，道德旷，斗心之习炽而功利之学盛，将安所底止乎？其曰无为也，用天下而有余；有为也，为天下用而不足，即吾儒君逸臣劳之道也。其曰无入而藏，无出而阳，柴立其中央，即玄门实无之道也。其曰以生死为一条，可不可为一贯，即释氏不生不灭之道也。学者细味《南华》之注疏，非惟道释二家不可一日无，即吾儒达而在上者，有复古之志，必以无为之治为最上；穷而在下者，有进取之心，必以道德为圣人。亦恶可以其理不必耳目经，语不必古今道口，及甚至丹禅名法而訾议之乎？大抵《南华》一 01P002A 经10万余言，皆先行其言也，故言言皆阃奥。昔人注《南华》，岂惟不必行，且未知而言，故其所注多剿说，而于道德性命如嚼蜡。然予玩《南华注疏》，有如食蜜，中边皆甜，可谓前无古而后无今矣。胡膂力方刚，辄弃科场而访道？注疏大得《南华》之神，后有读之而朝彻者，不可忘先知先觉开来学之功也。昔朱紫阳注经书，为千古之的解；今复圭子注疏《道德》《南华》，亦为千古之玄解。两者皆新安人，故予序之，为并不朽云。晋陵友弟邹忠允顿首拜序。01P002B。01P003A。南华真经注疏自序。复圭子曰：《道德经》为三教之祖。太上悯人不悟，性命之学无传，不得不化身作《南华》以泄其命。凡为寓言，犹诗之比体，教人全性保命也。重言亦借重于古人，而欲人信彼保全性命之说也。卮言千变万化，脍炙其词，使人悦于口，因悦于心，而索彼立言之正意，自欲跳出世网而游神于性命之域也。其警拔后学者，可谓至矣。《南华》之注，始于郭象，继之向秀，终于焦漪园之《老庄翼》，百有余家，尚隔山万重。即聪明如李青莲，读《南华》而赋鲲鹏，且认虚为实，其词越纵恣，而背真意越远，无怪世儒指鸾凤为山鸡，视神龙为妖幻也。窃思《易》01P003B 之所谓老夫得其女妻，如枯杨生稊也；《妙法莲花经》佛受龙女之献珠宝也；《维摩经》云：不入烦恼大海，则不能得一切智宝也。云岩禅师云：百花丛内过，一叶不粘身。即丹经取坎填离之旨。其有不合也，有不同也，入门炼己之异也，《易》之所谓殊途也。其无不合也，无不通也，成功究竟只一也，易之所谓殊途而同归也。佛祖云：我娘生我我还先。仙师云：先有吾身后有天。星号加斜线水园先生之作南华，盖身在天地之先也。予今之注疏南华，敢云身在天地之先？特知九天九地积气积块之所以然耳。或问：何物为生天地？予曰：混沌以前，不惟无天地，且无五行，独有一乾金耳。此金有气无质，乃造化之根也，故能生天地，因而生水，为五行01P004A 之始。仙家之金丹，释氏之金刚，不过窃先天之乾金耳。学者须知金水为凡铅，水中金为真铅，但得有真铅以制木火之飞腾，何愁无真汞以制金水之沈重？故铅汞交而内丹结矣。然则搬运一身之铅汞者，不知静里孤修气转枯也；偏倚采取之术者，不知真空不空，真色不色也。既闻大道之人，当访外护，觅云朋，寻福地。三者缺一，必为群魔作障缘。若果3800功行与天齐，自然有鼎烹龙虎矣。予先人程两峰翁酷好读南华，每有超见，因予过庭而辄以垂训，予何敢忘焉？昔人谓南华为道德之注疏，予今本道德而注疏南华，真醉者之初醒，而梦者之忽觉乎？予之不敢秘而以注疏授剞劂氏也，岂不敢独醒而欲与天 01P004B 下共醒，不敢独觉而欲与天下共觉乎？倘太上与南华仙翁嘉予注疏之劳，早为予作外护侣伴之合，则赴龙沙之会为有期。异日诏予以供呼鸾驾鹤之役，未可知也，然而不敢必也，则予作注疏之心也夫。海阳程以宁熏沐拜撰。01P005A 南华真经注疏题词。夫道德、南华二经之在天地间也，犹珠藏泽媚，玉韫山辉；而人间之有此经也，犹抱璞于山而怀蚌于渊也。得宝而不见宝，真千古之一大恨。予友复圭子南生而北学，入齐鲁之科场而蹶于齐鲁。不知者以为时命大谬也，知之者以为太上与仙翁正不欲其立功名于一时，而欲其立言于百世耳。故复圭得以知命之年而游方外，以性命之学而注疏道德、南华，经数年昼夜不倦。非仙翁内显神通，复圭安能壮其精神，越古而越旺乎？然则世之伪儒，有心步二氏而口称为异端者，有行无儒行而阳黜二氏以附儒者，睹此注疏，不愧欲死乎？然则01P005B 二经信为三教之全经，而人间有藏二经之注疏者，无论其知与不知，何异剖璞见玉，开蚌得珠乎？何异太空一旦云开雾撤，而三教中人今日始得见太上与南华之真面目乎？天下倘有因面目而知索其精神者，则传神集之名为不虚矣。同邑道友了凡汪国修顿首拜题。 Creative Commons License C Kanseki Repository. All content created by us is licensed under a CC BY-SA license. http://www.kanripo.org/text/KR5i0036/002#text南华真经注疏。 GitHub. Catalog. More. Contact. Login. KR5i0036 南华真经注疏。 Master. Versions. 重刊道藏辑要。道藏辑要电子版。原版道藏辑要。 Contents. 1、2、3、4、5。02p001a。重刊道藏辑要。南华真经。周漆园吏庄周著。海阳复圭子程以宁注疏。内篇逍遥游第一。昭昭生于冥冥，有伦生于无形。此内篇之所由名也。必内观心无其心，外观形无其形，远观物无其物，斯可造逍遥之域，如列子之御风而行是也。凡学道人虽静坐一室，神游六合之外，九天之上，打破生死关，世网不能罗，解脱之后，入金石不得碍，蹈水火莫所伤，何所往而非逍遥游也。北冥有鱼，其名为鲲，鲲之大，不知其几千里也。北方属水，北冥者，北海也。于卦为坎，于人为肾，为水，为铅。大修行人昼夜不寐，鱼则亦然，故曰有鱼。所谓兮冥兮，其中有精是也。人之命根藏于肾，鲲之右有日比字，暗含肾窍，阴中藏阳，故鱼名鲲。不知其几千里者，喻肾至小，能为至大也。天一生水，人亦先生肾，故首喻 02p001b 言肾神之象。化而为鸟，其名为鹏。鹏之背，不知其几千里也。肾藏精，能变化上升似飞，故曰化而为鸟。所谓恍兮惚兮，其中有物是也。鹏之左有两月字，暗含心窍，阳中藏阴，故鸟名为鹏。鹏之背，不知其几千里者，喻心变化更大于肾也。地二生火，人亦次生心，故次喻言心神之象。怒而飞，其翼若垂天之云。是鸟也，海运则将徙于南冥。上二段第肾心之光景，而未有功夫，至此方为修道者着实用力处。怒而飞，状其提起肾水，无翼而飞也。鸟，鹏鸟也。海即北冥，海运者，肾水运动也。怒字、飞字、运字、徙字甚有力，是意行即神行也。南冥者，南海也。于卦为离，于人为心，为火，为汞。自肾而徒至心，水在火之上也，乃进功颠倒坎离之旨。凡曰冥者，冥恍惚之意，肾与心可想象而不可窥看，故不曰北海、南海，而曰北冥、南冥。南冥者天南冥者，天池也。丹经云：人肾中之水有真火，心中之火有真水。南冥者，人心神水所自出之处，故曰天池。又云：炼丹无别法，但引神水入华池，此之谓也。齐谐者，志怪也。谚云：人事参差为不齐，干事未济为不谐。今水火同功而既济，所以书名齐谐。火上而水下者，道其常也。今水反上而火下，故曰志怪。如下文所言3000里、9万里、6月息，皆怪征也。谐02P002A 之言曰：鹏之徙于南冥也，水击3000里，抟（音团）扶摇而上者9万里，去以6月息者也。鹏徙南冥，寓言修道者之进阳火。1月3000刻，刻刻有河车运转肾水上升之象，乃1月之火候，非水击而上3000里乎？递年除月小6日，1年只有354日，5年再闰，分派闰月60日于5年之内，每年该加12日，半年加6日，共183日。冬至一阳从地起，每日上升459里，至来年夏至升84000里而到天，故曰抟扶摇而上者9万里。言9万者，举成数也。寓言人身自肾至心有8寸4分，在人为一身之天地，水火之升降，在天地为半年之火候也。1年12月有12卦直符，11月建子复卦一阳，丑月临卦二阳，寅月泰卦三阳，卯月大壮四阳，辰月夬卦五阳，巳月乾卦六阳，而阳止矣，非6月息乎？丹家仿之以进阳火。5月建午姤卦一阴，未月遁卦二阴，申月否卦三阴，酉月观卦四阴，戌月剥卦五阴，亥月坤卦六阴，而阴止矣，亦以6月息也。丹家仿之以退阴符。天地以冬至、夏至、春分、秋分为火候，而丹家以子午卯酉之时月为火候，乃1年之大火候也。野马也，尘埃（音哀）也，生物之以息相吹也。野马，天地间之游气；尘埃，日中之飞尘。野马尘埃之或聚或散，乃天地之02P002B 大呼吸，为一息相吹。人身之一呼一吸为小呼吸，亦为一息。大修行人有闭息功夫。此包天地人而言，故曰生物之以息相吹也。南华自北冥至此为静功，以其首筑基道神明，则清静功成矣。天之苍苍，其正色邪？其远而无所至极邪？其视下也，亦若是则已矣。苍苍非正色，第自凡眼观之，下之视上，远而无所至极，故见其苍苍。若自道眼观之，乃上之视下，不免有仙凡之隔，亦若是之远而无至极也，故曰亦若是则已矣。且夫水之积也不厚，则负大舟也无力。覆杯水于堂之上，则芥为之舟，置杯焉则胶，水浅而舟大也。水积之厚，方有力而负大舟。寓言人肾水要积之满，方能起真火而全真。覆杯水与置杯焉则胶，水浅而舟大，喻以却病小术而冀延年，此必不得之数矣。风之积也不厚，则其负大翼也无力。故9万里则风斯在下矣，而后乃今培（音陪）风，背负青天而莫之夭阏（音遏）者，而后乃今将图南。广成子谓风者火也，则积风为积火明矣。风之积也二句，分明寓言火候不到，羽翼不生。汞属火，故必8两汞与半斤铅。02P003A 02P003A。相配而后可以图南。南为火，图南是进阳火也。进进不已，斯火候到，而无南北、无东西矣。故释氏曰南无阿弥陀佛，则火候完而道成矣。蜩与学鸠笑之曰：我决，音血，起而飞，枪，音锵，榆枋，时则不至，而控于地而已矣，奚以之9万里而南为？蜩与学鸠，喻旁门却病之小术，而望长生，大难大难。适莽苍者，三餐而反，腹犹果然；适百里者，宿舂粮；适千里者，3月聚粮。之二虫又何知？适，往也。莽苍，近郊之意。果然，饱貌。行有远近，是以食有多寡，亦如见有大小，故志趣有远近。二虫，指蜩与学鸠也。何知，不知鲲与鹏也。小知，音智，不及大知，小年不及大年。奚以知其然也？朝菌，音窘，不知晦朔，蟪蛄不知春秋，此小年也。楚之南有冥灵者，以500为春，500为秋；上古有大椿者，以8000为春，8000为秋。而彭祖乃今以久特闻，众人匹之，不亦悲乎？此段又自二虫何知上生下小知大知，又自小知大知上生下小年大年，二句意亦02P003B相承。朝菌，粪芝也，暮生，见日则死。寒蝉夏生秋死，即蟪蛄。此因年有大小，故知亦因之为大小。即冥灵之与大椿，其年亦有限，而不可以久闻。惟彭祖能以北冥之鱼化而为鸟，图南而飞上9万里者也。众人欲以旁门小术而拟长生也，哀哉！汤之问棘也是已。穷发之北有冥海者，天池也。有鱼焉，其广数千里，未有知其修者，其名为鲲。有鸟焉，其名为鹏，背若泰山，翼若垂天之云，抟扶摇，风名，羊角，风势屈曲，而上者9万里，绝云气，负青天，然后图南，且适南冥也。斥鴳，音晏，笑之曰：彼且奚适也？我腾跃而上也，不过数仞而下，翱翔蓬蒿之间，此亦飞之至也。而彼且奚适也？此小大之辨也。陆西星以为既说齐谐，又引汤问，语有变化，是他文字妙处。不知齐谐乃金丹密旨，庄老非重出也，恐人真以为怪而不究心，故言之又言，欲人深思而得之耳。穷发，不毛也。羊角，风之旋者。斥鴳，斥泽之小鸟，喻旁门小术取效之速，自以为道在是矣，而不知金丹大道无近功，迩则2年，远则9载，飞必9万里而图南，与02P004A旁门小术大悬绝矣。故夫知，音智，效一官，行比一乡，德合一君，而征一国者，其自视也亦若此矣。而宋荣子犹然笑之。且举世而誉之而不加劝，举世而非之而不加沮，定乎内外之分，辨乎荣辱之境，斯已矣。彼其于世未数数，音朔，然也。虽然，犹有未树也。夫列子御风而行，泠，音灵，然善也，旬有5日而后返。彼于致福者，未数数然也。此虽免乎行，犹有所待者也。若夫乘天地之正，而御六气之辩，以游无穷者，彼且恶，音乌，乎待哉？故曰：至人无己，音纪，神人无功，圣人无名。此承上文小大之辨来。知效一官者，才堪一官也。行比一乡者，行为一乡之望也。德合一君者，德足以为人君也。征一国者，德足以取信于民也。若而人也，其自视满足，亦犹斥鴳数仞之飞，自以为飞之至也，不知一步更进一步。有宋荣子者，能齐是非内外荣辱，而犹不能有特操；列子能驾空乘风，行无辙迹，而犹不能不有待乎风，犹未也。必乘02P004B 天地之正，而御六气之变，所谓朝游北海暮苍梧者，而后可以言游无穷。真聚则成气，散则成风者，彼且恶乎待哉！此之谓逍遥游。惟彭祖乃今以久特闻者，其庶几。丹家以子午卯酉为四正之时而用功，非乘天地之正乎？春餐朝霞，日将出黄气也；夏餐正阳，南方日中气也；秋餐沦阴，日已暮赤黄气也；冬餐沆瀣，北方夜半气也；并天元地黄之气，是为六气。至人、神人、圣人无大分别，须知总是一人。第自其造行之极而言，名曰至；自其变化不测而言，名曰神；自其不涉扰患而言，名曰圣。无己，无我相也；无功，无人相也；无名，无可得而名也。尧让天下于许由，曰：日月出矣，而爝火不息，其于光也，不亦难乎？时雨降矣，而犹浸灌，其于泽也，不亦劳乎？夫子立而天下治，而我犹尸之，吾自视缺然，请致天下。许由曰：子治天下，天下既已治也，而我犹代子，吾将为名乎？名者，实之宾也，吾将为宾乎？鹪，音焦，鹩，音辽，巢于深林，不过一枝；偃鼠饮河，不过满腹。归休乎君，予无所用天下为！庖人虽不 02P005A 治庖，尸祝不越樽俎而代之矣。此承上文。尧，圣人也；许由，至人也；藐姑射之山，神人也。虽无高下，而却有一步深一步意。自尧让天下至陶铸尧舜止，重言卮言迭出，无非细天下、忘名实，用其精以治身，视治天下为绪余也。尧以日月时雨喻许由，其尊许由亦至矣。致天下者为何？觉天下轻而身重也。许由不肯受天下者，非逃名也，逃实也。巢一枝、饮满腹之喻，视天下更细于尧也。谓尧之让天下，犹庖人之不治庖也，以尸祝所以主祭祀，性命所以主一身，而许由之不肯代庖者，言外便含吾身更有所主，当是为名之尸祝，而何有乎传舍之天下事？尧虽欲逍遥而不得，许由庶可以无往而不逍遥矣。肩吾，肩，担当也，犹肩任也，问于连叔曰：吾闻言于接舆，大而无当，往而不返。吾惊怖其言，犹河汉而无极也。大有径庭，径，门外路；庭，堂内地，言相去远，不相及也。不近人情焉。连叔曰：其言谓何哉？曰：藐姑射，音亦，之山，在北海中，有神人居焉，肌肤若冰雪，淖，音绰，约若处子，室女也，不食五谷，吸风饮露，乘云气，御飞龙，而游乎四海之外。其神 02P005B 凝，使物不疵疠而年谷熟。吾以是狂，音诳，而不信也。连叔曰：然，瞽者无以与乎文章之观，聋者无以与乎钟鼓之声。岂唯形骸有聋盲哉？夫知亦有之。是其言也，犹时汝也。犹是汝之谓也。之人也，之德也，此等人之德，将磅礴万物以为一，世蕲，音祈，乎乱，孰弊弊，尽瘁貌，焉以天下为事！之人也，物莫之伤，大浸稽天而不溺，大旱金石流、土山焦而不，是其尘垢秕糠，将犹陶铸尧舜者也，孰肯以物为事？此承上。许由之不受天下，盖弛于负担者也。若肩吾则有负荷之责，故惊怖神人不以天下万物为己任而天下自治、万物自育之言，殆凡人之不聋瞽于耳目而聋瞽于心知者也。岂知神人有外天下之分量，而后能治天下；有超万物之识见，而后能育万物。故连叔然肩吾之所闻，而鄙肩吾之所见。天下譬如一瓮也，万物譬如瓮中之醋鸡也。人必身在瓮外，方能运瓮发覆而出醋鸡。藐姑射之神人身在天下之外、万物之上，其功夫全在神凝二字得来。磅礴万物，是万物皆备02P006A 于我也。神人不弊弊焉以天下为事，故能治乎乱。尧舜亦巍巍焉有天下而不与，故能治天下。然尧舜犹以物为事而物于物也。之人也，之德也，入水不溺，入火不焚，而不物于物也。彼其神奇精髓，方且宇宙在乎手，跳出阴阳之外而陶铸万物者也，孰肯以物为事？尧舜虽圣，亦阴阳内中人，唐虞之事业不过尘垢秕糠耳，安能离其陶铸乎？何所往而不逍遥也？此实事也，亦实理也。宋人资章甫而适诸越，越人断，音短，发文身，无所用之。尧治天下之民，平海内之政，往见四子藐姑射之山，汾，音焚，水之阳，窅音然丧其天下焉。陆西星云：此数语结上两段文意。许由无用天下为，犹越人不用章甫。资，货也。章甫，殷冠名。往见，犹云闻见也，所云心往者非也。四子亦神人，不可考，泥之王倪、啮缺、被衣、许由，非之非也。汾水，尧都也。尧闻见藐姑射山之神人如此，故窅然自失。丧其天下者，心丧也。惠子谓庄子曰：魏王贻我大瓠（音户）之种，我树之成（实也）而实（藏也）5石，以盛（音成）水浆，其坚不能自举也。剖之以为瓢，则瓠落（音廓落）无所容。非不呺（音枵）然大也，02P006B，吾为其无用而掊（音剖）之。庄子曰：夫子固拙于用大矣。宋人有善为不龟手之药者，冬月入水，手折如龟文，用此药则手不龟也。世世以洴澼（音平辟）絖（音旷）为事。客闻之，请买其方100金。聚族而谋曰：我世世为洴澼絖，不过数金，今一朝而鬻技100金，请与之。客得之，以说（音税）吴王。越有难，吴王使之将，冬与越人水战，大败越人，裂地而封之。能不龟手一也，或以封，或不免于洴澼絖，则所用之异也。今子有5石之瓠，何不虑以为大樽而浮乎江湖，而忧其瓠落无所容，则夫子犹有蓬之心也夫！惠子乃庄子之旧友也，问答皆庄子一人之寓言。惠子曾作梁相，只知贪富贵，而不知有性命之道。故庄子以大瓠之虚中自全，大樗之深根自固，两般道理提醒之。盖虚中之与深根，皆长生之道，其说长不及赘。世儒俗学惟知拘泥字句，而不知其寓言者远也。5石者，五藏也。以盛水浆，指前北冥之坎水也。其坚不能02P007A自举者，何也？既不能坎水上升化而为鸟，又不能怒而飞以图南。言内以有用之大瓠而剖之为无用，言外见彼以无用之富贵而宝之为有用。盖造化之理，尽具之于指掌，先师亦云：掌上起风云。予独云龟手，犹言缩手也。造化吉凶消长之理，古之名将多从掌上算而得之。客得之以为吴将，可进而不可退，其得志于越，此善于不龟手也。视冬月用之以漂絮者悬矣。惠子惟知相梁，而不明宇宙在手之理；惟知庙堂上之显达，而不知江湖上之闲适，皆蓬蒿塞其心也。故曰何不虑以为大樽而浮乎江湖，在江湖则逍遥矣。惠子谓庄子曰：吾有大树，人谓之樗（音书），其大本臃肿而不中绳，其小枝卷（音拳）曲而不中规矩，立之涂，匠者不顾。今子之言，大而无用，众所同去也。庄子曰：子独不见狸狌乎？卑身而伏，以候敖者，东西跳梁，不避高下，中于机辟，死于网。今夫斄（音离）牛，其大若垂天之云，此能为大矣，而不能执鼠。今子有大树，患其无用，何不树之于无何有之乡，广莫之02P007B野，彷（音旁）徨（音皇，彷徨犹云徘徊也）乎无为其侧，逍遥乎寝卧其下。不夭斤斧，物无害者，无所可用，安所困苦哉！释氏谓身为菩提树，则大树非草木也。六祖谓菩提本无树，则樗木为寓言也。云大本臃肿而不中绳者，喻语大德则灭圣弃智，而不可以礼仪300之绳则之；云小枝卷曲而不中规矩者，喻语细行则杜聪返照，而不可以威仪3000之规矩律之。玉蟾祖师云：记得通衢展手处，千家说惭愧。即立之涂，匠者不顾也。庄子已教惠子将5石之瓠虑以为大樽而浮乎江湖，惠子犹然不悟，而曰大而无用，众所同去也。得无以小智小术可以善吾生乎？不知世之好用机械者，即狸狌之小而有用，不免于祸也。孰若斄牛之大而无用，物莫之害乎？庄子又教惠子以无用之大树为有用之遮蔽，何不树之于无何有之乡，广莫之野，释氏之所谓无生国里也。彷徨乎无为其侧，逍遥乎寝卧其下，是世之所谓大自在菩萨也。先师云：无影树下吟风弄月，无缝塔下安身立命，是也。佛祖云：将头临白刃，犹如斩春风，即不夭斤斧、物无害者之谓也。大道以多歧亡羊，学者以多方丧身，道家爱惜精神，故其精神常存，岂非无所可用，安所困苦哉？02P008A。复圭子曰：一部南华，其精神全在逍遥游，而此一篇大旨，其主意总领在神凝，其教人用力处在北坎水、南冥离火，其着实得力处在鲲鱼变化，鹏鸟图南，河车运转，周流而不息也。以日月计，则有日日月月之功，有一之功，所谓3000里、9万里、6月息，皆以月计者也。坎为铅为水，属人身之肾。肾者水也，水不厚则不能负大舟，所以喻人当积肾水而变化鲲鱼也。离为汞为火，属人身之心。风者火也，汞不厚则不能负大翼，所以喻人当积离火而图南鹏鸟也。易曰：天行健，君子以自强不息，乃作圣作仙之旨。兹曰北冥鲲鱼，丹经代之以水虎；曰南冥鹏鸟，丹经代之以火龙也。未闻以丹经为02P008B。怪者，胡为庄老仙以志怪自鸣哉？盖长生之道开辟于道德，而发泄于南华，恐泄天机，故以志怪二字笼络英雄。非素有仙骨而得真人口诀者，必不解也。3600旁门，皆小知也。能以鲲鱼化鹏鸟而图南，此大知也。小知之与大知，其分量自别。不有彭祖以久持闻其人，安肯信北冥之水可以上升，化鹏而图南？汤问岂虚语哉？故有不安于一官一乡一君一国之事业，而忘是非、明内外、辨荣辱者，虽贤于善涉世之人，而水烹火炼之功夫未到，故曰犹未有树也。列子御风而行，此得道以后之事，不嫌于有待。若真气满足，以我之真气而夺天地之正气可也，御乾坤之六气可也。入药镜云：一日内，02P009A。12时，意所到，皆可为也。彼且恶乎待哉？尧，圣也，圣人推天下而不去，则不能逍遥矣。许由，至人也，至人却天下而不受，则志在逍遥矣。藐姑射之山，神人也，神人先凝神而后神凝，无心于治天下而天下自治，真其精以治身，而尘垢秕糠陶铸万物者也。尧舜特陶铸中之首出者耳，神人何往而不逍遥哉？庄子与惠子最善，凡其所问答，皆庄子一人之寓言也。若将虚中、深根二义而明白言之，便无余味，况南华为丹书之祖，尤不敢显露乎？实5石之大瓠，喻言人具五藏之躯壳也。其坚不能自举，喻人为血肉所累而不能冲举也。不知造化之理具于指掌，心不通造化者，往往缩手无策，大材而小02P009B。用之。若有道气之人，掌上起风云。大败越人者，即大小无伤两国全、战罢方能见圣人之谓也。岂其犹有蓬之心，不能脱世网而归江湖乎？处江湖则逍遥矣。夫虑以为大樽，空则空矣，犹涉于器也。浮乎江湖，适则适矣，犹堕于有也。故更有进焉。其曰大本不中繩者，喻其不可律以大賢也；小枝不中規矩者，喻其不可責以細行也。大本與小枝俱不中用，暗含有深根固蒂之道，人莫知之。大而無用，眾所同去，則出世之人已與世人落落而難合矣。莊子對惠子寫出一個方外有道之氣象，若著一見解，則是狸狌之小而有用，不免於禍患，不如斄牛之大而無用，物莫之害也。苟能知無用之用，斯近02P010A乎道矣。人居天地之中，誰不於有處樹立，故必盡歸於我。所以南華仙翁教惠子於無中尋出有來，窄處尋出寬來，故曰：樹之於無何有之鄉，廣莫之野。惟其無何有，所以為廣莫，乃先天清虛之體，不落後天形氣之方。所謂彷徨乎無為其側，則動容周旋必於是也；逍遙乎寢臥其下，則夙興夜寐必於是也。若而人也，方且出入金石，故斤斧不得而夭；方且物物而不物於物，故物不得而害。凡人皆知有用，不免為用所苦，而至人物無可用，又安得而困苦之哉？結局八語，乃描寫仙翁之逍遙處。自北冥有魚以至圖南，煉精還氣也；自知效一官至陶鑄堯舜，煉氣還神也；自魏王貽我至末，煉神還虛也。02P010B。讀南華者，須要會悟得此大旨，他日方可並與逍遙遊矣。02P011A。內篇齊物論第二。天地是物中之最大者，人是物中之與我對者，我是天地人中之一物。物論不齊而思以齊之也。是非特人我中之橫生意見耳，不若兩忘而歸之自然，然後為真能齊物也。南郭子綦，音其，隱，憑也，几而坐，仰天而噓，嗒，音榻，焉似喪其耦。謂形與為神耦，猶人與我為耦。喪耦，是無人相也。顏成子游立侍乎前，曰：何居乎？猶言何意見也。形固可使如槁木，外無威儀，猶槁木之無枝葉也。而心固可使如死灰乎？內無火性，猶死灰之無煙焰也。今之隱几者，非昔之隱几者也。子綦曰：偃，子游名，不亦善乎，而問之也。今者吾喪我，汝知之乎？喪我，是無我相也。一篇齊物主意，全在喪我二字上立根基，此人必不從形骸上起意見也。女，音汝，聞人籟而未聞地籟，女聞地籟而未聞天籟夫。陸西星曰：籟，簫管也，比竹而成。管有長短，聲有高下，吹萬不同，正以暗喻物論之不齊者，乃人02P011B所為，故曰人籟。地籟則木之眾竅感噫氣而成聲者，天籟則無聲而能聲天下之聲者，故歸之曰天。子游曰：敢問其方。子綦曰：夫大塊，天地也，噫氣，其名為風。天地間因何有風？如人之噫氣，一動滿室皆是，且就大木一竅言之。是唯無作，作則萬竅怒呺，音號，風聲也。聲隨竅異，言出心竅亦然，道一而已。而，汝也，獨不聞之翏翏，音流，長風聲也，乎？山林之畏，音偉，佳，音翠，林木搖貌。大木百圍之竅穴，似鼻，兩孔；似口，一孔；似耳，孔斜入；似枅，音雞，孔方；似圈，杯圈也；似臼，杵臼也；似洼者，形曲；似污者，瀦水以上窍穴之状。激者，如水激声；謞者，如箭去声；叱者，出而声粗；吸者，入而声细；叫者，高而声扬；譹者，下而声浊；宎，音杳，者，深而声留；咬，音绞，者，吠而声续。以上窍声。前者唱于，轻唱也，而随者唱喁，音愚，重和也。前后，风之前后阵也。以上风入窍穴之声。冷风则小和，小风；飘风则大和，疾风；厉风，猛风也，济，止也，则众窍为虚，不闻声也。而独不见之调调之刁刁乎？前曰不闻，任耳也；此日不见，任02P012A目也。试看调调刁刁，则林木整齐而不动摇矣。子游曰：地籁则众窍，上文窍声，是巳，人籁则比竹，箫管，是己。敢问天籁。子綦曰：夫吹万不同，天下之声万有不同，而使其自已也，使其自已出者，咸其自取，怒者其谁邪？夫窍异则声异，故曰吹万不同。然有窍而后有声，使风之来自己也，咸窍之自取耳。如窍而果能有声也，则怒而号之者，其果风耶？非风耶？是必有所以主张之者，不谓之天籁不可。大知闲闲，行所无事；小知间间，人我藩篱；大言炎炎，精光上烛；小言詹詹，整齐前后。其寐也魂交，魂与魄交而为梦；其觉也形开，觉则魂与形开而应事。与接为构，日以心斗，巧于涉世之人也。缦，音慢，者，柔人也；窖，音教，者，险人也；密者，细人也。小恐惴惴，心事不宁；大恐缦缦，缓散自失。其发若机栝，用计谋如机弩，如箭栝，其司是非之谓也。操纵有我。其留如诅盟，誓不敢动，其守胜之谓也，固执己见。其杀如秋冬，纯阴用事，以言其日消也。天真渐斫。其溺之所为之，02P012B不可使复之也，犹言载胥及溺，不可挽回。其厌也如缄，音厌，密也，以言其老洫也。洫，深也，言其机心越老越深。近死之心，莫使复阳也。阳明用事之人一片生意，阴谋用事之人一团杀机。陆西星曰：先以大知小知起语，亦自前篇中小知不及大知透来，此下摹写人心许多变态，与上风木形声同一意旨。喜怒哀乐，虑叹变慹，音折，姚佚，音逸，启态，乐出虚。喜怒哀乐以下等件共12字，人虽如此，实不由人，如乐出于虚，乍作乍止。蒸成菌，音窘，如蒸成菌，倏生倏死。日夜相代乎前，即吹万不同，而莫知其所萌，即怒者其谁。已乎已乎，我知之矣。旦暮得此，其所由以生乎？此指造化言，虽不知其萌，然旦暮之间得乎此，物之所由以生也。非彼无我，非造化则我不能自成；非我无所取，然非我去取他，则造化亦不能以自见。是亦近矣，造化不离己身，而不知其所为使，是使之者。若有真宰，而特不得其朕。真宰，主张之者；朕，朕兆也。可02P013A行己信，而不见其形，然造化所行信乎实有之，只为不见其形，故无朕可得。有情而无形。情，实也，盖实有而无形象之可见耳。有情故能使人，无形故不得其朕。禅家有言：水中盐味，色中胶青，决定是有，不见其形。百骸、九窍、六脏，赅，音该，备也，而存焉，吾谁与为亲？数件何者最亲厚？汝皆悦之乎？其有私焉？最厚者为私。如是皆有为臣妾，互相依为用乎？其臣妾不足以相治乎？其递，音弟，相为君臣乎？其有真君存焉。真君即真宰，能役百骸九窍而不递相为役者也。如求得其情与不得，无益损乎其真。情即真君之情。真君与我旦暮不离，不以求得而有，不以不得而无。真即上真君之真，真君于人本无益损，但悟之则圣，迷之则凡耳。一受其成形，受之于造化也，不亡以待尽。与物相刃，相逆也，相靡，相顺也。其行尽如驰，恣其所行而奔驰之，而莫之能止，不亦悲乎？不知内重外轻，所谓以珠而弹雀，反裘而负薪，不亦悲乎？终身役役而不见其成功，苶，音涅，然疲役而 02P013B。不知其所归，可不哀邪？终身役役于涉世而不能成出世之功，徒然疲役而不知归根复命，吾不哀其死，哀其不知归也。人谓之不死奚益，其形化。此二句引世俗之言，腐儒谓真人之不死奚益于形化，不知俗人皆知爱惜皮毛，真人独爱惜精神，形骸无不化之理，而精神有长存之道。腐儒之所谓奚益者，此其精神之所以日损而殆尽也。其心与之然，可不谓大哀乎？人或口是而心不以为然，犹在半疑半信之间，今口言而心然之，安其死而乐于趋也。始而哀之，哀其一人不知归也；继而大哀之，哀其倡为不死奚益之言，而率天下人尽不知所归也，可不谓大哀乎？人之生也，固若是芒乎？行尽如驰，人之芒也。其我独芒，此芒字乃天行健，君子以自强而不息也。而人亦有不芒者乎？安得不芒于涉世而芒于自强者乎？夫随其成心而师之，谁独且无师乎？奚必知代而心自取者有之？愚者与有焉。只闻师古，不闻师心，况成心乎？成心乃习染一定之心也。随其成心而师之，即人人自以为稷契，家家自以为皋陶之谓也。知代，知阴阳递运，五行更代也。奚必若而人有成心之师，即愚而好自用者02P014A。有心师也。未成乎心而有是非，是今日适越而昔至也。上文成心是一偏之心也，此之未成乎心，是并其一偏之见而无之，东西南北必莫知所向往矣，犹今日适越而以为昔至，安保其不以多歧而迷途也。是以无有为有。强不知以为知。无有为有，虽有神禹且不能知，吾独且奈何哉？万物原自无中来，有终归无，所以名篇齐物。今以无为有，物越不齐，故虽行所无事之禹，必不能知。夫言非吹也，夫言非风声之比。言者有言，言者有是非之辨，其所言者，其所言之是非，特未定也。未定得他是何等言语。果有言耶？果有心于司是非而言者耶？其未尝有言耶？其任天之变，虽言而未尝有言耶？其以为异于鷇音，将出卵之鸟音，音亦有辩乎？其无辩乎？夫有言而未尝有言者，任天之言也，非成心之言也。亦似鷇音，有音而若无音。辩者，说也。亦有说乎？其无说乎？盖任天之音同鷇音，亦与吹等，即天籁也。道恶（音恶）乎隐而有真伪？真者，金丹之正道也；伪者，3600之旁门也。真者自真，伪者自伪，而未尝隐。言恶乎隐而有是非？夫有道则有言，02P014B，以有真伪则有是非。以是非非言不显，然是者自是，非者自非，是非恶乎隐乎？道恶乎往而不存？真是道，伪别是一种道，故曰道恶乎往而不存。言恶乎存而不可？言真者以真为是而非伪，则真存矣；言伪者以伪为是而非真，则伪存矣。然是非无定评也。故曰言恶乎存而不可。道隐于小成，金丹大成而难遇，非素有道气者必不信；旁门小成而易遇，稍有贪生之念者，往往或效焉。言隐于荣华，言所以显道也，未有道而不忘荣者，人慕荣华，则道丧而言亦隐矣。故有儒之是非，以是其所非而非其所是。欲是其所非而非其所是，则莫若以明。当战国时，儒并行，儒道以厚为是而非，道以薄为是而非儒，谁能折中其是非乎？故庄老引而进之于则莫若以明。此明字即《书经》哉生明之明字也，丹经之月出庚也。欲学长生者，为明人道，当先明天道，以天道与人道合也。物无非彼，物无非是。天上太阴一月一度，人间少阴一月一经。此二物字指少阴言，谓人间之少阴无非与彼太阴合也，无非是彼太阴一月一现也。自彼则不见，每一月少阴大药将生时，精华未露，自彼不能自见。自知则知之，至其02P015A腹内光景如前月一般，则大药生矣，惟自己则知之。故曰彼出于是，彼天上之太阴，初三日生于庚方，则出于是也。是亦因彼，是字乃人间之少阴，亦因太阴一月一度而现一经也。彼是方生之说也。彼指上文明字，月出于庚，乃始生明之说也。虽然，方生方死，方死方生。虽然月出于庚方，不知月现丁，月盈甲，15日以前皆月方生；16日以后，月退辛，月消丙，月灭乙，月晦壬，则月方死也。然死者生之根，前月30月方死矣，来月初一月朔癸矣，初三又出庚也，非方死方生乎？乃药生之时候也。方可方不可，方不可方可，此火候之老嫩，有可而不可、不可而可之分别。因是因非，因非因是，火候之来，不惟有老嫩，亦有真伪，乃一定之是非也。学人惟因一定之是非而是非之，不得以偏见而是非之也。是以圣人不由而照之于天。不由，是不由己见也。照之于天者，即《阴符经》观天之道，执天之行也。亦因是也，人道火候之老嫩，亦因天道之盈亏，不敢妄着意见。是亦彼也，彼亦是也。是，不差也；彼，天道也。不差固天道矣，而天道果不差也，以其盈亏有一定也。彼亦一是非，此亦一是非，果且有02P015B彼是乎哉？果且无彼是乎哉？彼，天道也；此，人道也。知火候者，以善言天者必有验于人，人固一是非也。不知火候者，以天道远，人道迩，又一是非也。果且有彼是，则人非天不因；果且无彼是，则天自天而人自人矣。彼是莫得其偶，谓之道枢。枢始得其环中，以应无穷。是亦一无穷，非亦一无穷也。故曰莫若以明。彼，天道也。偶即耦也，月与日为偶，然只可代明而不可并出，故曰莫得其偶。谓之道枢，犹门之有枢纽也。门非枢不转，造化非道枢不运。得其环中，以应无穷，即万物之统体一太极也。知火候而观天道者，必能长生，造福亦无穷也。不知火候而昧天道者，虽有旁门，流毒亦无穷也。故曰莫若以明。明莫明于日月，日之长明，人亦知之，而月始生明之理，非得真仙口诀，安能吞其日精月华乎？以指喻指之非指，不若以非指喻指之非指也；以马喻马之非马，不若以非马喻马之非马也。指，形也。吾欲忘形，喻指之非指，终涉于形，不若自父母未生以前论，则形无其形，安得有指乎？马，物也。吾欲忘物，喻马之非马，终着于物，不若自万物未芽以前论，则物无其物，安得有马乎？天地一指也，02P016A万物一马也。阴符云：宇宙在乎手。邵尧夫亦云：指节可以观天，掌纹可以察地。故曰天地一指也。经云：万化生乎身。予亦云：万物生于天地，曲成不由天地，而由尽性参赞之人，亦犹马负人向往，不由马而由御马之人。故曰万物一马也。可乎可，不可乎不可。指马之说，可者自可，不可者自不可。道行之而成。若而人也，实能掌上起风云，其神明使物不疵疠而年谷熟，则指马非口说矣，非道行之而成乎？物谓之而然。人亦信其指马之说，操纵由我矣。恶乎然？然于然。然吾指马之说，以为是也。恶乎不然？不然于不然。不然吾指马之说，以为未必然也。物固有所然，物固有所可。然而然其说者多，物固有所然也；可其说者亦多，物固有所可也。无物不然，无物不可。至于无物不然，无物不可，则天地一指、万物一马之理，人人咸知其为实事矣。故为是举莛，横梁，与楹，直柱，厉，丑人，与西施，美人，恢，大也，恑，音诡，憰，音谲，怪，道通为一。莛楹横直一材也，厉与西施恶美一品也，恢恑憰怪坦险一念也。然而莛楹终归于朽腐，厉施终归于白骨，恢怪终归于无何有，岂非道通为一乎？其分也，成也；其02P016B成也，毁也。凡物无成与毁，复通为一。分则有人物之殊，而随有成之之道；既成其为人物，即必有毁之之理。凡物有成与毁者，以形体而言；无成与毁者，以道妙而言。即物物而不物于物者，故复通为一。一即中庸之不二，不二则生物不测，岂有成毁乎？唯达者知通为一。唯达天德者知纵横、美恶、常怪、成毁皆通一而无二。为是不用而寓诸庸。庸也者，用也；用也者，通也；通也者，得也。适得而几矣。因是已，已而不知其然，谓之道。庸即顺生人庸常之道，吾不用，而未尝不寓诸庸之中。不用之中又用之，用则变而通之，通顺为逆也。通则得逆，即成仙之道矣。夫此大道，皆先师之所己是者也。吾因是而得之，丹房器皿便已不用，一朝老而复少，亦不知其所以然也，故谓之大道，岂旁门之小术哉？劳神明为一而不知其同也，谓之朝三。何谓朝三？曰：狙，租，公赋芧，序，曰：朝三而暮四。众狙皆怒。曰：然则朝四而暮三。众狙皆悦。名实未亏而喜怒为用，亦因是也。是以圣人和之以是非而休02P017A乎天钧，是之谓两行。一即道也，岂劳神明而为者哉？今劳神明以为一，则与不一者亦无以异矣。狙，狝猴也。狙公，养狙者也。朝三暮四，朝三升暮四升也。三与四合共成七也，尚欠三而无十。谚云割七补三之术，此即名实未亏而喜怒为用之语。亦因是也，即由是矣，由是朝四暮三之术也。所以笼络豪杰，豪杰亦堕其术中而不觉。庄老看天下人之为名实所牵，而易喜易怒者，种种皆众狙类也。寓言恐人不悟，复明言之，笑贪名利者如狝猴之在人舞弄中。人有道知是非而不觉，圣人亦莫如之何，故和之以是非。钧，陶钧也。休乎天钧者，听天之陶钧。圣人在名实之外是一行，若人在名实之中又一行，是之谓两行。古之人，其知有所至矣。恶乎至？有以为未始有物者，至矣，尽矣，不可以加矣。其次以为有物矣，而未始有封也。其次以为有封焉，而未始有是非也。是非之彰也，道之所以亏也。道之所以亏，爱之所以成。果且有成与亏乎哉？果且无成与亏乎哉？林希逸曰：此固自天地之初说来，然会此理者，眼前便是。且如一念未起，是未始有物；此念既起，便是有02P017B 物。因此念而有物有我，便是有封；因物我而有好恶喜怒，便有是非。回思一念未起之时，但见胸次胶扰，便是道亏而爱成。及此念一过，依然无事，何尝有成与亏？有成与亏，故昭氏之鼓琴也；无成与亏，故昭氏之不鼓琴也。昭文（工于琴者）之鼓琴也，师旷（工于乐者）之枝策（击乐器）也，惠子（工于辩者）之据梧（凭梧而谈）也。三子之知几乎，皆其盛（有盛名）者也，故载之末年。唯其好之也，以异于彼（自以为异于人），其好之也，欲以明之（夸于人）。彼非所明而明之（人未分晓，乃强以我之所见晓之），故以坚白之昧终。公孙龙曰：坚为石，言石不必又言坚；白为马，言白不必又言马。而其子又以文之纶终。纶，琴弦也。昭文之子不能传昭文之业，只能调和其纶而死。陆西星曰：大抵有成则有亏，亦定数之不可逃者。昭氏以鼓琴名，其子终身弹不成声；师旷恁他聪明，其人却以盲废，枝策而行。两人便是有成与亏的样子。惠子与庄子同时，即惠施也。极有才辩，而以坚白之昧终，皆是道亏也。终身无成。若是而可谓成乎？虽我亦成 02P018A也。若是而不可谓成乎？物与我无成也。是故滑（音骨）疑之耀。上文成与亏，就鼓琴、枝策与据梧言，此无成即亏也。成与不成，以知道与不知道言。终身不知道，尚可谓成乎？若我则已知道矣，尚不可谓成乎？然自谓成者，还是无成。是物与我皆无成也。疑者在疑信之间，故曰滑疑之耀。滑者捉不住，疑者见不透，耀则见彻到底矣。疑耀指火候而言。圣人之所图也。为是不用而寓诸庸，此之谓以明。圣人俱成上代下图谋也。图此一耀，本庸常而又著明也。分明是顺则生人、逆则生仙之道，此理甚庸而人不知用，况莫若以明凡三言之，而兹曰此之谓以明。欲明人道，必先明天道，当于哉生明、哉生魄之理而讲求之。吕祖云：有人问我长生诀，遥指天边月一轮。达摩祖师云：有人问我西来意，水在长江月在天。即以明之旨也。今且有言于此，言此之谓以明之道也。不知其与是类乎？其与是不类乎？类与不类，相与为类，则与彼无以异矣。是字指上明字也。丹经曰：坤与乾为类，织女与牵牛为类，女与男为类。不知其与日月类乎？不类乎？易经云：物以类聚。皆丹旨也。类中有不类，阴阳之分也；不类之中实为类，一物各具一阴 02P018B 阳也。知女以男为类者，则知与彼月与日为类，无以异矣。虽然，请尝言之。有始也者，有未始有始也者，有未始有夫，音扶，未始有始也者。有有也者，有无也者，有未始有无也者，有未始有夫未始有无也者。俄而有无矣，而未知有无之果孰有孰无也。今我则己有谓矣，而未知吾所谓之其果有谓乎，其果无谓乎？始，太始也。有未始有始，更有夫未始有始，总之为无始也，非无始之上又有无无始也。有有也者，太极也。有生于无，故有有无也者。有未始有无，更有有未始有夫未始有无，总之为无极也，非无极之前又有无无极也。太上于天地间，凡有形者皆幻也，幻则有者俄而无矣。然必有主张是者，故未知有无之果孰有孰无也。今我则己有说类与不类矣，不知人亦知吾之所谓果有谓乎，无谓乎？天下莫大于秋毫之末，而泰山为小；莫寿乎殇子，而彭祖为夭。天地与我并生，而万物与我为一。既已为一矣，且得有言乎？既已谓之一矣，且 02P019A 得无言乎？一与言为二，二与一为三。自此以往，巧历不能得，而况其凡乎？故自无适有，以至于三，而况自有适有乎？无适焉，因是已。承上有谓之言，议论不凡，非人之所狎见狎闻者也。大秋毫而小泰山者，非秋毫果大而泰山果小也，以秋毫有包藏而泰山无包藏也。寿殇子而夭彭祖者，凡有生则有灭，无生则无灭。殇子似游无生之国，而彭祖寿止800，非殇子寿而彭祖夭乎？天地人称三才，今我既与天地并生，则天地不独寿而我不独夭。人虽万物中之一物，今万物既与我为一，则万物非有余而我非不足。此皆庄老躬行实践之事，与天地万物为一也。何待言哉？既己落言诠矣，又不能无言也。一生二，二生三，三生万物，生生无穷，虽巧历不能计其数。适，往也。以无适有，可至于无算，况以有适有，宁有穷乎？天地间无有而不归于无，无中能藏万有，故曰无适焉，因是已。此六字为一部南华之胚胎。有无极而后有太极，凡言道者当从无字上起手，仙佛皆能因其无以立根。《清静经》云：内观其心，心无其心。《金刚经》云：无所住而生其心，故能长生。无如惟于有上着脚，不知有之究竟，将安归乎？夫道未始有封，言未始有常，为是而有畛（02P019B，音轸）也。请言其畛：有左有右，有伦有义，有分有辩，有竞有争，此之谓八德。夫道无人而不可学，未始有封畛以域之也，亦犹言之未始有常也。当战国时，谈道者纷纷矣，各立门户，自为标榜，有儒之是非，有诸子百家之是非，有金丹大道与旁门邪径之是非。有左有右，各执一偏之见也；有伦有义，别有一种道理也；有分有辩，歧路之中又有歧也；有竞有争，人宗一家而不相下也。彼自谓之为八德，我乃谓之为八畛。六合之外，圣人存而不论；六合之内，圣人论而不议；春秋经世先王之志，圣人议而不辩。故分也者，有不分也；辩也者，有不辩也。曰：何也？圣人怀之，众人辩之以相示也。故曰：辩也者，有不见也。东西南北上下为六合，仙佛游于六合之外，圣人游于六合之内。其存而不论者，经世之人不肯为出世之语也；其论而不议者，经世之术不可为讥世之谈也。《春秋》经世之书，所以代先王之志，有议论而无分辩，一字之褒贬，上至王公，下至夷狄，而不少假借焉。即道无往而不在，未始有封畛之谓也。然有分辩之中有不分辩，不分辩之中又有分辩，皆众人之（02P020A）见也，而其不见者目在也。夫大道不称（名也），大辩不言，大仁不仁，大廉不嗛（音谦），大勇不忮。大道无名，不称也；大辩若讷，不言也；大仁无亲，不仁也；大廉不让，不嗛也；大勇不杀，不忮也。道昭而不道，言辩而不及，仁常而不成，廉清而不信，勇忮而不成。道惟不称则不昭，以冥冥无非道，若以昭为道，斯道有不道，非大道也。不言则不辩，以思摩所不及，若恃其多言，未免数穷，非大辩也。仁者有时而不必仁，若必以仁为常，反不成其仁，非大仁也。廉者信理不必清，若必以清为廉，则不信矣，非大廉也。勇者以止戈为武，若有忮害之心，则勇伤矣，非大勇也。五者园（音刑，圆之象也）而几向方矣。有形迹则露圭角，故谓之方。道原可方可圆，而不拘于一定。前五者不称、不言、不仁、不嗛、不忮，皆圆如转环；后五者必昭、必辩、必常、必清、必忮，则向方而不可转矣。故知止其所不知，至矣。孰知不言之辩，不道之道？若有能知，此之谓天府。注焉而不满，酌焉而不竭，而不知其所由来，此之谓葆光。方者易知，非至极也；圆则人未必知，故知止其所不知，至矣。孰知以（02P020B）不言为辩、不道为道者乎？而仁廉勇不待言矣。若有能知，岂浅衷之所可测哉？此之谓天府，注不满而酌不竭，真一粒粟中藏世界，半边锅内煮乾坤者也，而人安知其所自出？有道之士，养越厚而锋不露，道益高而神益藏，此之谓葆光，即韬晦之意。故昔尧问于舜曰：我欲伐宗（句）脍（句）胥敖，南面而不释然，其故何也？舜曰：夫三子者，犹存乎蓬艾之间，若不释然，何哉？昔者十日并出，万物皆照，而况德之进乎日者乎？天子当阳，犹天之有日也。今尧欲伐此蓬艾之小国，即日光之不照此三国也。天无二日，岂有十日乎？不知天上无一日无日，第十方有有云无云之意，故日光有照不照，而今十方无云，乃十处日并出，则万物皆照矣。而况圣人进德于日，何独不照此蓬艾之间，而不释然于宗脍胥敖也？啮（音聂）缺问乎王倪（音尼）曰：子知物之所同是乎？曰：吾恶乎知之？子知子之所不知邪？曰：吾恶乎知之？然则物无知邪？曰：吾恶乎知之？虽然，尝试言之。庸讵知吾所谓知之非不知邪？02P021A。庸讵知吾所谓不知之非知耶？物有是与非，斯人亦有知不知。今并知与不知而相忘，则是非混同，物我可齐矣。且吾尝试问乎汝：民湿（音师）寝则腰疾偏死，鳅（音秋）然乎哉？木处则惴栗恂惧，猿（音猿）猴然乎哉？三者孰知正处？民食刍豢，麋鹿食荐（草也），蝍蛆（音居，蜈蚣也）甘（好食也）带（蛇也），鸱（音痴）鸦嗜鼠，四者孰知正味？猿猵（音偏）狚（音旦）以为雌（猵狚似猿，狗头，其雄喜与雌猿牝牡），麋与鹿交，鳅与鱼游。毛嫱（音祥）丽姬，人之所美也，鱼见之深入，鸟见之高飞，麋鹿见之决（血）骤。四者孰知天下之正色哉？自我观之，仁义之端，是非之涂，樊然殽乱，吾恶能知其辩？起居食色，人物各异，物得其偏，人得其正，特对物言之耳。而以道眼视之，必无处之处，无味之味，无色之色，乃为得起居食色之正也。自我观之，有仁义则有是非，又有是非中之是非，不啻如人物起居食色之殽乱也，吾恶乎齐之？啮缺曰：子不知利害，则至人固不02P021B。知利害乎？王倪曰：至人神（神全）矣！大泽焚而不能，河汉冱（音互，搜也）而不能寒，疾雷破山，风振海而不能惊。若然者，乘云气，骑日月，而游乎四海之外，死生无变于已，而况利害之端乎？是非犹其小也，死生利害则是非之变。凡有起居食色者，未有不得之若惊、失之若惊者也。其惟至人乎？至人已出有而入无，独以元神而游乎无何有之乡，寒暑不能加，风雷不能震，凌驾云气，驰骤日月，方且跳出阴阳，而又何有生死？方且齐乎顺逆，而又何有乎利害？瞿鹊子问乎长梧子曰：吾闻诸夫子，圣人不从事于务（不以世故为事），不就利，不违害，不喜求，不缘道，无谓有谓（不言之言），有谓无谓（言而不言），而游乎尘垢之外。夫子以为孟浪（不着实）之言，而我以为妙道之行也。吾子以为奚若？长梧子曰：是黄帝之所听荧也（言妙道之行，惟黄帝耳曾听之，目曾烛之，盖受之于广成子也），而丘也何足以知之？且汝亦02P022A。大早计（其人道妙道尚早，子轻易许之），见卵而求时夜（鸡未出卵，求其呼更），见弹而求鸮（音枭）炙（方见弹丸，求鸮为炙）。予尝为女妄言之（未可作真语），女以妄听之（未可作真听），奚（如何也）？旁日月（旁其生明之理），挟宇宙（挟其造化之运），为其吻（音吻）合（与日月宇宙不推），置其滑涽（置，舍也；滑涽，至暗也），以隶相尊（隶人至卑也）。众人役役（小知间间也），圣人愚芚（音屯，若无知也），参（赞也）万而一成纯（即《道德经》立天子置三公之意）。万物尽然，而以是相蕴。予恶乎知悦生之非惑邪？予恶乎知恶死之非弱丧而不知归者邪？吕吉甫曰：圣人不知利害，故无就避；无不足，故不喜求；无非道，故不缘道。有谓乃所以无谓，无谓乃所以有谓，唯无心者始足以与此。自幼出亡为弱丧，久滞他乡为不归。复圭子曰：游尘垢之外，乃出世之事；妙道之行，乃无欲以观其妙也。妙中有窍，必先得其窍者，而后可以行妙道。轩辕黄帝盖听荧于广成子者也。胡今之修道者，甫一入门，则谓长生不死，不犹见卵而求时夜、见弹而求鸮炙者乎？妄言妄听，02P022B。指见卵见弹二事而言，奚旁以下则非妄言也，汝岂为妄听乎？若何而旁日月盈虚之理以修身，若何而挟宇宙消息之运以缮性，必与之符契，而后以置其滑涽。以隶相尊者，须舍乎至暗，而后能登高必自卑也。犹云脱凡境以游高明也。何众人日以涉世为事，役役而生者，未免役役而死。芚，草之初芽也。圣人愚芚，保全其元精、元气、元神也。万，天子也。大修行人入丹房而采药，必参赞一主持丹道者，奉其命令如天子，而后行持有验，不日必有一人成其纯阳而得妙道矣。万物尽然，而以是相蕴，言人人皆蕴蓄此道，可仙可佛，苦于不自知耳。其所悦者，只知悦生而不知所以长生，惑也。其所恶者，只知恶死，安知丧失其本来而不知归求其真吾，又惑之惑也。丽之姬，艾封人之子也。晋国之始得之也，涕泣沾襟。及其至于王所，与王同匡床，食刍豢，而后悔其泣也。予恶乎知夫死者不悔其始之蕲，音其，生乎？此段借丽姬之悔，以显死者之乐而生者之苦，非谓死者为真乐，第形容名利中人皆以起居食色为乐，自有道视之，皆尘嚣腐臭，不可一日处也。死且胜之，况不死者乎？上段以前，如曰莫若以明，曰道枢，曰天府，曰妙道，曰万而一成纯，是以金丹而。02P023A。发明道德，皆出世语也，所以点化上根之士。此段以下，如曰悔其生，曰梦觉，曰辩之胜不胜，曰景无持操，曰周与蝴蝶则必有分，是以尘劳而警醒众生，皆入世语也，所以点化中根与下根之士。梦饮酒者，旦而哭泣；梦哭泣者，旦而田猎。方其梦也，不知其梦也。梦之中又占其梦焉，觉而后知其梦也。且有大觉而后知此其大梦也，而愚者自以为觉，窃窃然知之。君乎？牧乎？固哉！丘也与汝皆梦也，予谓汝梦，亦梦也。是其言也，其名为吊，至也，诡。万世之后而一遇大圣，知其解者，是旦暮遇之也。饮酒属阳，哭泣属阴，田猎亦属阳。梦乎阳者，必变而为阴，所以哭泣应之也。梦乎阴者，必变而为阳，所以田猎应之也。此不惟阴阳之理，亦悲喜之符也。梦觉一关，千古无人知解，被庄老数语喝破。文人诵过，如看一场戏剧，非借之以资口谈，即集之以助笔阵。信是梦者比肩，而觉是梦者有人乎？无人乎？岂知至人与婴孩俱在混沌之境，孔窍未凿，无觉亦无梦。圣人仙佛跳出网笼之外，独清独醒，有觉而无梦。狂者志脱凡境而行未逮，亦半觉。02P023B。而半梦。今名缰利锁中人，为造物所愚弄而不悔，致后人哀前人，复有后后者，梦梦相踵，一哀去又一哀来，哀哀相续，吾不知何时而后觉也，何人而能觉也已？以其言为吊诡，万世之后而一遇大圣人，何必亲见其面哉？凡知解梦觉之理者，即为遇也。旦暮遇之，犹所谓见尧于羹，见舜于墙也。既使我与若辩矣，若胜我，我不若胜，若果是也，我果非也耶？我胜若，若不吾胜，我果是也，若果非也邪？其或是也，其或非也邪？其俱是也，其俱非也邪？我与若不能相知也，则人固受其黮，音坦，暗，吾谁使正之？使同乎若者正之，既与若同矣，恶能正之？使同乎我者正之，既同乎我矣，恶能正之？梦觉之说，万世而后方许有知解之人，以当时辩之者纷纷而不屈也。若者，彼也。若胜若不胜，我胜我不胜，其是非无一定，亦犹梦中说梦，其或是或非，俱是俱非，无有知梦觉之解者矣。人皆在正黑之梦中也。将欲正之于觉者，不知若是觉而我是觉也。若与我既不可以为觉，则同乎若与我者俱不可以为正。使异乎我与若者正之，02P024A。既异乎我与若矣，恶能正之？使同乎我与若者正之，既同乎我与若矣，恶能正之？然则我与若与人俱不能相知也，而待彼也邪？我与若既在梦中，而异乎我与若者，未必非梦也，恶能正之？况同乎我与若者，犹然未觉之人也，恶能正之？不相知，不能知梦觉之解也，更将何待耶？何谓和之以天倪？曰：是不是，然不然。是若果是也，则是之异乎不是也亦无辩；然若果然也，则然之异乎不然也亦无辩。化声之相待，若其不相待，和之以天倪，因之以曼（音万）衍，所以穷年也。忘年忘义，振于无竟，故寓诸无竟。梦觉之异同，人我各自相负而不肯相下也，以其俱属于人也。人非天不因。至于和之以天倪，乃性命之端也，必有一定之是不是，一定之然不然。如谓是不是、然不然而无辩也，则性命之变化声色，不必待主张之者，而自能化声色，有是理耶？故知其解者，必自性命上索其端倪。认得端倪既真，则任其变化曼衍，至于穷年，无谓和之以天倪而不辩也。忘年则死生为一条，忘02P024B义则可不可为一贯。竟者，终也，犹云究竟也。振于无竟，即无何有之乡也。故寓诸无竟，即逍遥乎寝卧其下也。二祖求安心之法，达摩曰：将心来，与汝安。二祖曰：觅心了不可得。达摩曰：吾与汝安心竟。即此旨。罔两问景（音影）曰：曩子行，今子止；曩子坐，今子起。何其无持操（卓然独立之操守也）与（音余）？景（音影）曰：吾有待而然者邪？不能自主。吾所待又有待而然者耶？吾待蛇蚹（音附）蜩翼邪？蚹，蛇腹下龃龉，所以主行者。盖蛇以蚹行，蜩以翼飞，而蚹翼不能自行自飞，必有主张之者。恶识所以然？恶识所以不然？景待形，形待造化，亦犹之蛇蚹蜩翼也，而其所以然不然，吾恶乎知之？昔者庄周梦为蝴蝶，栩栩（音许，喜貌）然蝴蝶也，自喻（快也）适志（得意也）与（音余）！不知周也。俄然觉，则蘧蘧（音渠，有形貌）然周也。不知周之梦为蝴蝶与（音余）？在庄周以夜来之梦为蝴蝶也。蝴蝶之梦为周与（音余）？恐蝴蝶又以今者之觉为梦庄周也。周与蝴蝶，则必有分矣。曩为梦里之蝴蝶，今为觉后之庄周，故曰则必有分。此02P025A之谓物化。天地不物，故能物物；天地不化，故能化化。物尚有化，人为物中之最灵，胡为而不化哉？庄老分明以物醒人，欲其打破梦觉关头。人梦中能变化者，魂与魄交也；第主其变化者，魄也，魂不能主之耳。若有道之士，则必先灭魄而后魂昌，千变万化，唯我主张。人奈何不知灭魄，而昼觉夜梦以终身，况并其所谓觉者，而促成一大梦也，哀哉！复圭子曰：俯仰天地，孰为大哉？惟空大也，空能載天地，藏萬有。空中有物，物中之至大者，心也。此心超乎天地之上，不可以渺萬物；包乎天地之外，不可以逃萬物。南郭子綦似喪其偶，無人相也；已而吾喪我，無我相也。不言齊物而先言天籟、地籟、人籟者，物情之不齊也。夫大塊噫氣，明是天籟也，而入大木百圍之竅穴，形象不同而竅聲亦異，故因地名籟。人籟不離比竹，天籟屬之吹萬。吹者風也，萬物非風不生。人為物 02P025B 中之最靈，種種變態之不齊者，真君不存也。人苟得乎真君之情，則不師心而自是，道惡乎往而不存？仰觀天道，當察哉生明、生魄之理，所謂莫若以明也。初3月出庚為方生，18月退辛為方死，此之謂道樞。得其樞者，居環中以應無窮。蓋天地之化育具人指掌，萬物之驅騁在我手，猶我之羈靮以御馬也。任天下之可不可、然不然，而莫不復通為一；任人之各自為喜怒，各自為是非，而莫不聽休乎天鈞。考之未始有物與未始有封之初，且無是非，安有成虧？即工於琴、工於樂、工於辯者，同歸於堅石白馬，強辯以終身也，猶然無成與虧也。故滑疑之耀，為聖人之所圖謀。此一耀在人道為象罔，在 02P026A 天道為生明，乃火候也。女與男為類，無以異於月與日為類。從有始與未始有夫未始有始以來而已然矣。得其說者，一粒粟中藏世界，則秋毫非小而泰山非大；無生則無滅，故殤子非夭而彭祖非壽。其源起於一生二，二生三，三生萬物，則有之極矣。有處不能著力，必因無適焉探討其先天之母氣，可與六合以外聖人道，難與六合以內聖人言也。故止其所不知，即前之一耀與道樞是也。張祖云：任君聰慧過顏閔，不遇真師莫強猜。天府者，玄牝之別名也。天地人物從此而生，亦生仙生佛之竅也。虛而不屈，動而愈出，故無滿竭之時，亦無去來之證。可由而不可知，當晦而不當露，此之謂葆光。庸 02P026B 詎知所謂知之非不知，即言者不知也；不知之非知，即知者不言也。人人自以為得天下之正處、正味、正色，自道眼視之，有無處之處，無味之味，不色之色，方可與乘雲氣，騎日月，超出乎死生利害，而遊塵垢之外也。此非孟浪之言，乃太上無欲以觀其妙之道，是黃帝之所遐聞而遐見者也。彼似旁日月，挾宇宙，而與造化為徒矣。彼以託卑暗而登高必自卑矣。人知萬成其一純陽也，亦知參贊之者誰耶？莊老方且視生死為一途，怪悅惡之喪歸，可生可死，而必不忍令人身處於夢中而不覺，故以大覺而覺大夢也。寧蒙弔詭之號，而猶期萬世後之聖人知其解而旦暮遇之也。時人不信，而與我02P027A 辯，甚至於爭勝負、爭是非、爭邪正，而猶不以我夢覺之說為是為然也。吾將惡乎待哉？吾且和之以天倪，則仁義禮智之端，始乎微芒，長處乎曼衍，窮年遊之而不盡矣。久之而忘寒竟不知年，忘年也；精義入神，忘義也。振於無竟，菩提本無樹也；寓諸無竟，白雲深處是吾家也。罔者無也，兩者二也，罔兩即不二矣。影無特操，待乎形也。形端則影端，形枉則影枉，此其所以然不然也。道人去影，其莫若去形乎？前言舉世若大夢，胡為勞其生，恐人不覺，又設為真夢以覺之。蓋蝴蝶之飛，無遠志也，一入莊周之夢，謂之夢中之樂，局於夢也。俄然覺，在莊周以夜來之夢為蝴蝶，恐蝴蝶又以今者之覺為夢莊02P027B。周，未有知其分也。故能分辨莊周與蝴蝶者，必知夢覺之解者也。此之謂物化。無人不化虛，魄滅則魂昌，而遊無夢之境，不將為西極之化人乎？02P028A。內篇養生主第三。夫人一身，心為王，四肢百骸皆是臣妾，所以供王之役，而神又是王之主宰。世人凡為聲色臭味之好，皆云所以養生，而不知斲喪其主宰實多。主既不存，臣將安附？可見養生非養生也，養其養生之主，乃為善養生者也。吾生也有涯，盡也，而知也無涯。人生不滿百，常懷千憂。以有涯隨無涯，殆已。以有盡之身逐無盡之算，危也。已而為知者，殆而已矣。已困於知，而又為知以救之，真大殆也。為善無近名，為惡無近刑。上不為仁義之操以近名，下不為淫僻之行以近刑。緣督以為經。督，督脈也。人身有督二脈，督脈從尾閭後上過三關至泥丸，前下與脈會至黃庭，是緣督以為經。可以保身，可以全生，可以養親，可以盡年。不虧體以辱親，養親也；全而生，全而歸，盡年也。庖丁，庖人名丁，為文惠君解牛，屠牛也。手之所觸，肩之所倚，以手用力，以身就牛，形狀如此。足之所履，膝之所踦，音紀，跪壓也。主斜線石，音翕，然嚮然，奏刀馬星號主斜線石，音畫。主斜線石然、嚮然、02P028B。馬星號主斜線石然，皆用刀之聲。然，莫不中音，合於桑林之舞，宋舞樂名，乃中經首之會。咸池樂章。文惠君曰：譆，音熙，善哉！技蓋至此乎？庖丁釋刀對曰：臣之所好者道也，長生不死之道，即朝聞道之道，進乎技矣。技自學道中得來。以後皆寓言，借牛暗合大道。始臣之解牛之時，所見無非牛者，見牛之難解。3年之後，未嘗見全牛也，一見而得其可解之處。方今之時，臣以神遇而不以目視，到此時不用目而以神解也。官知止而神欲行。耳目手足為官，止，不動也；神行，默運也。依乎天理，牛身自然之脈理。批大郤，音隙，批，開也，大郤，骨節之際。導大窾，音款，導，引刀而入，大窾，骨節之空。因其固然，刀不妄加。技經肯綮之未嘗，而況大軱，音孤，乎？肯綮，骨肉連之處，筋節所在；大軱，大骨也。言我技精，好遊刃於空也。良庖更刀，割也；族，眾也，庖月更刀，折也。今臣之刀19年矣，所解數千牛矣，而刀刃若新發於硎，音刑，砥石。02P029A。也。彼節者有間，而刀刃者無厚。以無厚，鋒銳也，入有間，筋骨之交，恢恢乎其有遊刃必有餘地矣，是以19年而刀刃若新發於硎。喻世事有自然之理，我但順而行之，無所攖拂，此心泰然也。雖然，每至於族，筋骨結聚處，吾見其難為，怵，音出，然為戒，著心加意，視為止，行為遲，停視而遲行刀。動刀甚微，謋，音豁，然已解，如土委地，如土崩之易。提刀而立，為之四顧，為之躊，音儔，躇音除。踌躇，熟思审处也。满志，快意也。善刀而藏之。满意暗应神遇，善刀暗应割折。此段喻人处逆境，能顺以应之，不动其心，事过而化，一似全无事时也。文惠君曰：善哉！吾闻庖丁之言，得养生焉。吕吉甫曰：物以有而碍，道以虚而通。人未闻道则所见无非物，既闻道则所见无非道。神遇不目视，喻闻道者以心契，而不以知知识识也。李士表曰：物本无物，其体自离；道无不通，安所用解？庄子所谓解牛者，离物冥心而未尝见牛，乘虚顺理而未尝经刃，是02P029B亦解于无解耳。又曰：以道观之，在解无解，非碍则解亦不知；在碍无碍，非解则碍亦不立。以庖丁视族庖，解者解其碍也；以族庖视庖丁，碍者碍其解也。解碍俱遣，虚而已矣。以是道而游乎万物之表，彼且恶乎碍哉！公文轩见右师而惊曰：以刖足之人为右师之官。是何人也？恶乎介也？独足也。天与，音余，其人与？音余。天生其介，抑人刖其足而使之介也？曰：天也，非人也。天之生是使独也。刖足明是人，而曰天者，天生时要他独存一足。人之貌有与也。天与之形，道与之貌，必有两足也。以是知其天也，非人也。人人皆两足而彼独足，知非人则不当尤人，知其天则当安命。安命之人不着外物以惊其神。泽雉十步一啄，音卓，百步一饮。无拘无束，何等盛事！不蕲，不蕲犹不意也，畜乎樊中。为人所拘束，即无饮啄之虑，何如泽中十步百步之乐？神虽王，不善也。神虽居中而王，以令众体，然心劳日拙而神瘁，不如众体之逸。老聃死，喻言人之丧其祖气。秦失吊之，吊其失丧祖气。三号而出。弟子曰：非夫子之友邪？吕吉甫曰：吊之为礼，哭死而吊生。三号则哭死为不哀，无言而出则吊生02P030A为不情，此弟子所以疑其为非友也。曰：然。是吾友。然则吊焉若此，可乎？何吊之不用情如此？曰：然。始也吾以为其人也，而今非也。向吾入而吊焉，有老者哭之如哭其子，子，子气也；少者哭之如哭其母，母，母气也。彼其所以会之，所以会合人心者，必有不蕲言而言，不求誉而誉者自至；不蕲哭而哭者，不求哭而哭者自至。是遁天倍情，遁天理，背人情。忘其所受，古者谓之遁天之刑。忘其未始有物之先所受之正，而随俗化情，非至人也。非至人则违天矣。适来，夫子时也；适去，夫子顺也。视生死如来去。安时而处顺，哀乐不能入也。常情以生为乐，而死为哀，是哀乐非内出，外入也。至人视生死外也，哀乐内也。外境有变幻而内情无变幻，内外之不相及久矣，故曰哀乐不能入。古者谓是帝之县解。县音悬。帝，天帝也。以生为悬，以死为解。又云：以有系者为悬，则无系者悬解也。悬解而性命之情得矣，此养生之要也。指穷于为薪，火传也，不知其尽也。穷，尽也。以薪炽火，指薪观之，薪有穷02P030B尽，而世间之火传不绝，未尝见其尽穷。内典曰：火之传于薪，犹神之传于形；火之传异薪，犹神之传异形。前薪非后薪，则知指穷之术妙；前形非后形，则悟情数之感深。惑者见形朽于一生，便谓神情共丧，犹睹火穷于一木，便谓终期都尽，可乎？此语甚精。前言生之当养，此言死生如一，岂故相反哉？知死生之如一者，乃为善养生者耳。复圭子曰：篇以养生为名，首尾皆寓言养生之事。筑基以清心为本，故先戒人不可以有涯之微生，而逐无涯之妄念，以自取其危殆。被褐怀玉而人不知，无近名也；斩灭三尸而无罪，无近刑也。督脉乃作工之起首处，自尾闾后上三关至泥丸，前与任脉会而降黄庭，缘督以为经也。人能识此内功，终身用之而不尽。庖，厨也；丁，火也。不言解龙解马，为二物属阳02P031A 也，而解牛者，坤为牛也。凡言牛，指一身之阴也。以吾身之阳神而与群阴神战，用吾智慧剑，莫不一一中节。始而所见一身莫非阴也。3年之后，群阴已剥尽矣，不以目视而以神行。一身之大关大窍，皆迎刃而解，无有巨魔与我角者。彼旁门小智之士，铸剑不灵，即月更，更易锋刃，何益哉？10，地数也；9，天数也。今臣之剑，乃得天地之精、阴阳之髓，霞炼而成，以解数千阴魔矣。此剑一磨一锐，万里诛妖一电光也，宁有厚而不入间而阻碍者乎？族，众也。每至于族，乃众人之不知养生主者，吾见其难为，不可以道论也。吾以有涯逐无涯之说戒之，一行一止，欲以吾智慧剑而解族人，奈族人不受解，吾02P031B 剑徒委之余地，犹然四顾踌躇而有望于人，不得已乃善刀而藏之，不复言养生也。文惠君因言技而悟道，亦悟也哉。人有四端，犹有四体。介，一足耳，寓言人之斫丧其四端者，是无足之人，不能行也。是雉饮啄自如，一入樊中，喻人在名利樊笼，神思甚苦，不如散人之逍遥。神虽居中而王，亦多劳瘁，不如百体之逸也。天地篇云：可为众父，而不可为众父父。老聃乃众父父也。老聃死，寓言人自丧其先天之祖气也。子是子气，在我；母是母气，在彼。胡众人不知以彼先天之母气而伏吾身之子气也？似亦言乎不得不言，哭乎不得不哭。盖人生受于天，阴阳之患为天刑，忘其所受性命之本来，虽欲遁天02P032A 刑，恶可得哉？何也？天下惟忘死生者乃可以出死生，亦惟出死生者乃能无哀乐。人生于世，不知跳出阴阳之樊笼者，皆木强人也。其线索皆悬于天地之手，提之则生，不提则死。哀乐不能入之人，造化不能拘，天地亦为解其悬，而寿与天齐矣。火，气也。火附于薪而无尽期，不可谓此火非彼火。人一气也，气必寄于形，凡人也。人之传子孙者，特传气耳，形以传形，不可谓祖父之神为子孙之神。形如薪而有尽，神如火而可传。故仙人传神不传形，盖悟薪者形也，火者神也。养形者养生也，是留薪也。养神者，养其养生之主也，是留火也。仙佛之长存，特得天地之真火，如日月之长悬耳。02P032B。弄丸子曰：庄子所谓丁者，日之光也；刀者，月初得日之光，以象偃月刀也；牛者，亥位上10月坤卦为牛也。11月变一阳，解成复卦，而牛受一刃；12月变二阳，解成临卦，而牛受二刃；正月变三阳，解成泰卦，而牛受三刃；2月变四阳，解成大壮卦，而牛受四刃；3月变五阳，解成夬卦，而牛受五刃；4月变六阳，解成乾卦，而牛受六刃，皆上弦之刃也。5月变一阴，是牛受七刃，解成姤卦；6月变二阴，是牛受八刃，解成遁卦；7月变三阴，是牛受九刃，解成否卦；8月变四阴，是牛受10刃，解成观卦；9月变五阴，是牛受11刃，解成剥卦；10月变六阴，是牛受12刃，解完复成坤卦。此屠牛垣一朝而解02P033A。12牛之说也。解尽其道圆成，无复解矣。又何以谓之19年？10者地之数，九者天之数，故复卦在子，以至于乾巳，皆为九也；姤卦在午，以至于坤亥，皆为10也。是以10合其九，循环一年，故曰19也。海阳有弄丸子，讳程一名先生，甚精于易象，予问易焉。先生曰：学易必要观象，得象思得意，得意思忘言也。予唯唯而退。02P033B。02P034A。内篇人间世第四。世间人皆以世间为乐，而不知其游于苦海之中，不知回头，永无到岸之期。南华本出世之书也，而此篇曰人间世者，欲人透人世间事，乃能出人间世耳。先师云：一局着残人事省，七弦弹破世间空。即此意。颜回见仲尼，请行。曰：奚之？曰：将之卫。曰：奚为焉？曰：回闻卫君，辄也，其年壮，其行独，自用，轻用其国而不见其过，轻用民死，死者以国量乎泽若蕉，言野无青草，民其无如矣，靡所之也。回尝闻之夫子曰：治国去之，不必治也；乱国就之，治其乱也。医门多疾，就而求治也。愿以所闻思其则，则，法则也，思其处之之法，庶几其国有瘳，音抽，愈也，乎！仲尼曰：嘻，音熙，若殆往而刑耳。殆，几也，几于往而就戮耳。夫道不欲杂，杂则多，多则扰，扰则忧，忧则不救。颜回欲屈己伸道，夫子不许，恶杂多之为扰而不救也。古之至人，先存诸己而后存诸，02P034B，人。有其具，然后以应物。所存于己者未定，何暇至于暴人之所行，暴白人之行以救人。且若，汝也，亦知夫德之所荡，涤除，而知之所为出乎哉？德荡乎名，才求名则丧德；知出乎争，才用知则起争。名也者，相轧，音乙，倾夺也，也；知也者，争之器也。二者凶器，非所以尽行也，非所以尽保身处世之行。且德厚信矼，音江，确实貌，未达人气，不识人之性气；名闻不争，虽名望高，人不与我争，未达人心，不识人之心事。而强以仁义绳之言术暴，暴白，人之前者，是以人恶有其美也，命之曰菑人，必为暴人之恶而贻害于彼。菑人者，人必反菑之，人谓我与彼争名而反害我。若殆为人菑夫！汝殆往而为人所害。且苟为悦贤而恶不肖，恶用而求有以异？夫彼为君者，苟知悦贤而恶不肖，则彼国自有贤者可用，恶用汝而求其有以异而自售乎？若唯无诏，王公必将乘人而斗其捷。今汝不待诏而自往，彼必将乘汝之轻身， 02P035A。而以智巧斗汝，求胜于汝。而目将荧之，汝为其所困，则目眩。而色将平之，色靡求平。口将营之，口营营自解释。容将形之，足恭也。心且成之，顺成也。是以火救火，以水救水。彼将斗捷而汝顺从之不暇，则捷者愈捷，是以水救水，火救火也。名之曰益多。顺始无穷。益多，长其恶也。始顺成之而终不知所止极。若殆以不信厚言，必死于暴人之前矣。若交浅而言深，不信厚言，必死于暴人之前。所谓殆往而刑者以此。且昔者桀杀关龙逢，音旁，纣杀王子比干，是皆修其身以下伛，音语，拊人，人指人君，之民，以下拂其上者也。伛拊，怜爱之也。上不爱民而我爱之，是逆君暴虐之性也。故其君因其修以挤，音祭，陷也，之。是好名者也。不欲令臣有胜君之名。昔者尧攻丛枝、胥敖，二国，禹攻有扈，音户，国名。国为虚厉，国为丘墟，死为厉鬼，身为刑戮。其用兵不止，其求实无已，求其拂上之情实。是皆求名实者也，好善之名，拂上之实。而独不闻之乎？名实02P035B。者，圣人之所不能胜也，而况若乎？好名贪欲之君，虽尧禹不能胜他，故与众攻之，而汝乃空手而往化哉？虽然，若必有以也，汝欲往，必有所恃。尝以语我来，试言之于我。颜回曰：端而虚，外端肃，内谦虚，勉而一，矜持其志，纯一其德，则可乎？曰：恶！恶可！甚不可。夫以阳为充孔扬，卫君得志满盈为充盛，甚扬强御之色。采色不定，忽敬忽怠，忽喜忽怒。常人之所不违，畏顺之也。因案人之所惑，以求容与其心。容与，快畅也。观人之所感于我者而不违我，因求以快畅其心，欲人逢其恶也。名之曰日渐之德不成，而况大德乎？将执而不化，外合而内不訾，音紫。子欲以大德感之，彼将执而不化。兹即端虚而勉于外，合于内而不可訾议。其庸讵可乎？言不可用此以化人。曰：然则我内直而外曲，成而上比。内直者与天为徒，与天合德。与天为徒者，知天子之与己，我也，皆天之所子，皆天之所生而无分别。而独以己言蕲，音祈，求也，乎而人善之，蕲，02P036A，乎而人不善之邪？若然者，人谓之童子，纯一不丧天之本然，是之谓与天为徒。外曲者，与人之为徒也，与人为伍。擎，音情，执笏也，跽，音忌，长跪也，曲拳，鞠躬，人臣之礼也。人皆为之，吾敢不为邪？为人之所为者，人亦无疵焉，不反訾之。是之谓与人为徒。成而上比者，与古为徒，圣人之徒。其言虽教，谪之实也，古之有也，非吾有也。若然者，虽直不为病，是之谓与古为徒。若是则可乎？仲尼曰：恶！恶可！太多政法而不谍，音迭。谓汝事目方法太多，终是不安。虽固亦无罪。虽然，止是耳矣，夫胡可以及化？犹师心者也。罪则无矣，化则未也。挟三术以适彼，非无心而付之天下也。颜回曰：吾无以进矣，敢问其方。仲尼曰：斋，吾将语若。有而为之，其易邪？易之者皞，音昊，天不宜。汝道有此三术而为之甚易耶？第未免于师心，与自然之皞天不相似。颜回曰：回之家贫。02P036B。唯不饮酒不茹荤者数月矣。若此，则可以为斋乎？曰：是祭祀之斋，非心斋也。回曰：敢问心斋。仲尼曰：若一志，纯一不杂，无听之以耳，而听之以心；无听之以心，而听之以气。听止于耳，心止于符。气也者，虚而待物者也。唯道集虚，虚者，心斋也。陈详道曰：有思为者，古人尝难之。有思必斋，有为必戒，故欲神明其德者，必斋心焉。此仲尼所以告颜子也。文子曰：上学以神听，中学以心听，下学以耳听。听止于耳，则极于耳之所闻。心止于符，符，天符也，亦道家火符之符，顺其自然，暗与之合也。听之以气，则广大流通，用形而非用于形，待物而非待于物，虚而无碍，应而不藏。故一志所以合气，合气所以致虚，致虚所以集道，此心斋之义也。颜回曰：回之未始得使，灵觉，实自回也；得使，灵觉也，之也，未始有回也，忘我，可谓虚乎？既得心斋之使，则无其身。夫子曰：尽矣。吾语若，若能入游其樊，谓樊笼世网也，而无感其名，不为虚名所动。入则鸣，可与言而言，譬之宫商，应而无心，故曰鸣也。02P037A。不入则止，不可与言而不言。无门无毒，不开一门，不发一药。一宅而寓于不得已，则几矣。一宅，不二法门也。寓于不得已，则几矣，洪钟无声，扣之乃有声也。即以无事为真宅，有为为应迹也。绝迹易，无行地难。不观不听，官知止而绝迹，犹为易也。内视之谓明，反听之谓聪，神欲行而无行地，岂不难哉？为人使易以伪，为天使难以伪。为人使者，大奸似忠，大诈似信，非伪乎？为天使者，海底金乌天上日，眼中童子面前人，非难以伪乎？闻以有翼飞者矣，未闻以无翼飞者也。世儒止知名无翼而长飞，不知刀圭入口，羽翰自生。闻以有知知者矣，未闻以无知知者也。止知自明诚谓之教，不知大道不可以知知，不可以识识也。瞻彼阕，音缺，者，虚室生白，吉祥止止。人之有知者，以知填实其心，则无缺，无缺则不虚矣。惟无知之知，如明镜止水，中无一物，任外物之来而无不毕照。亦犹室之阕而虚，虚则生明而容光必照。虚室生白，即丹经之虚无生白雪，寂静发黄芽也。吉祥止止，即丹经之五气朝元、三花聚顶也。夫且不止，是之谓坐驰。夫徇耳目内通而外于心知，02P037B。鬼神将来舍，而况人乎？此止与儒知止之止不同，乃元精元气元神打成一片，即丹家之神室也。而不能止其处者，即终日打坐而元神不在腔子里，谓之坐驰耳。惟至人有耳目之形而无耳目之情，不通于外而通于内，化耳目为精神，化心知为虚明，方且幽可以役鬼神，胡明而不能摄群情哉？是万物之化也，禹舜之所纽也，伏羲几蘧之所行终，而况散，众人也，焉者乎？此道不惟可以感召神人，且可以范围万物，枢纽帝王，而况其下者乎？叶，音摄，公子高，沈诸梁，字子高，叶邑宰，将使于齐，问于仲尼曰：王使诸梁也甚重，齐之待使者，盖将甚敬而不急。礼貌虽隆，情意疏慢。匹夫犹未可动也，而况诸侯乎？吾甚栗之。栗即战栗也。子尝语诸梁也曰：凡事若小若大，寡不道以欢成。鲜不言以欢洽方得成。事若不成，败事，则必有人道之患，刑罚也；事若成，劳心成事，则必有阴阳之患，疾病也。若成若不成而后无患者，唯有德者能之。以上述孔子之言。02P038A。吾食也执粗，音粗，而不臧，美也，爨，音窜，无欲清之人。釜下事简，无欲清凉之人。今吾朝受命而夕饮冰，我其内与！音余。受出使之命，喜惧交战于胸中，五脏结成冰炭矣。吾未至乎事之情，未亲见其行事之时，而既有阴阳之患矣；事若不成，必有人道之患。是两，两患也，为人臣者不足以任之，不能胜任。子其有以语我来！仲尼曰：天下有大戒二，大经大法。其一，命也，受之于天；其一，义也，人所当为。子之爱亲，命也，不可解于心；臣之事君，义也，无适，往也，而非君也，无所逃于天地之间。是之谓大戒。是以夫事其亲者，不择地，有顺逆，而安之，孝之至也；夫事其君者，不择事，有险夷，而安之，忠之盛也；自事其心者，事心如事君父，哀乐不易施乎前。施，移也。时有哀乐，而此心不移于前。知其不可奈何而安之若命，德之至也。为人臣子者，固有，02P038B，所不得已，义命所在。行事之情而忘其身，何暇至于悦生而恶死！夫子其行可矣！孝至忠盛，行入世之事也；不知悦生恶死，则行出世之道矣。丘请复以所闻：凡交近，本国，则必相靡，顺也，以信；远，邻国，则必忠之以言。言必或传之，假使以传。夫传两喜两怒之言，两国之君喜怒之言，天下之难者也。夫两喜必多溢，过也，美之言；两怒必多溢，过也，恶之言。凡溢之类也妄，妄则其信之也莫，不信也。莫则传言者殃，两边皆归咎于传言。故法言曰：传其常情，庸言也，无传其溢言，则几乎全。上只言臣子义命，以解其两病之忧；此则教以为使之道，曲尽人间情状。全，自全也，以两国喜怒不生，而安于无事也。且以巧斗力者，戏相搏者，始乎阳，任其自然，常卒乎阴，变用机械。此下教以事当慎始，盖以善始者未必能善终，况始不善乎？太至则多奇巧，戏太甚则有过当处。以礼饮酒者，始乎治，初筵秩秩，常卒乎乱，载号载呶。太至，02P039A，则多奇乐，太甚则生情以为乐。凡事亦然，始乎谅，信也，常卒乎鄙，鄙诈生焉。其作始也简，其将毕也必巨。始以苟简从事，其终必决裂溃败而不可收拾。言者，风波也。夫水有风则波生，人有言议论风生，故曰言者风波也。行者，实丧也。人无行，无得亦无丧；而有行，则得名者少，而丧名者多，故曰行者实丧也。夫风波易以动，大凡祸福皆言语以为阶，故曰风波易以动。实丧易以危。名者，实之宾也；实者，名之主，与名异。名虽丧也，而实犹存；实一丧也，不唯宾不至，而主亦剥床以肤矣。故忿设无由，忿设之言多无根由。巧言偏辞，花巧之言，只见一偏。兽死不择音，气息茀，音拂，然，于是并，音病，生心厉。夫无情之言，譬之野兽，蹙之穷地，则和音转而为暴音，气息茀然，且生肆厉之心以应之。克核太至，则必有不肖之心应之，夫宽则得众，信则人任焉。克者，刻薄也；核者，综核也；至，极也。克核太极，是以不肖之心待人，而人亦以不肖之心应之。人情也，亦物理也，涉世者熟思之。而不知其然也。苟为不知其然也，孰知其所终？于此犹不加审，己而尚莫知其然也，02P039B。则祸患之来，莫知其所终。故法言曰：引书就奉使事上说。无迁令，不改迁君命；无劝成，不劝人成事，不担利害也。过度，益也。迁令劝成殆事。才有过度念头，求益其事，而迁令劝成，则其事必危。美成在久，两君相好，非一日可成。恶成不及改，夫言者风波也，风波易以作恶；行者实丧也，实丧易以成恶。可不慎与！音余。慎言慎行也。且夫乘物以游心，托不得已以养中，至矣。何作为报也？莫若为致命，此其难者。陆西星曰：吾子若能乘有物之感，而游心于无物之天，托于不得已之义命，以养吾心之中正，顺应无情，斯其至矣，何必过度加益以报命于君耶？盖事求其可，功求其成，以听莫之为而为之天，莫之致而至之命，此岂人臣之所易能者哉？颜阖将傅卫灵公太子蒯聩，而问于蘧伯玉，名瑗，曰：有人于此，其德天杀，天夺其鉴。与之为无方，纵其败度，则危吾国；与之为有方，以矩矱绳之，则危吾身。其知适足以知人之过，而不知其所以过，言足以饰非，智足以拒谏。若然者，如此之人，02P040A。吾奈之何？蘧伯玉曰：善哉问乎！戒之慎之，正汝身哉！君子求诸己。形莫若就，心莫若和。平易近人，使人皆可亲，形就也。崖岸不立，浑然一团元气，心和也。虽然，之二者有患，犹觉有患害。就不欲入，温而理也；和不欲出，内文明而外柔顺也。形就而入，且为颠为灭，为崩为蹶，音厥。自古邪臣媚子往往形就而入四者，只是颠危而不扶持，将与彼俱亡之意。心和而出，且为声为名，为妖为孽。和而至于出，则有含垢之声，济彼之名，彼将恶其胜己，妄生妖孽。彼且为婴儿，亦与之为婴儿。与之为婴儿，至入于无疵，则虽与之无方，不至于危国，与之有方，不至于危身。婴儿，无知识也。亦与，姑顺之辞。彼且为无町，音挺，畦，音携，亦与之为无町畦。无町畦，以园无町畦喻人之无准绳也。彼且为无崖，亦与之为无崖。无崖，流荡忘返之意。达之入于无疵。言彼放荡不检，我且阳为承顺，阴乘其觉悟处一加点化，便跃然无疵矣。汝不知夫螳螂乎？连发三喻，欲使量敌而进，无犯怒心，无伐美才，然后无道之储可傅。怒其02P040B臂以当车辙，不知其不胜任也，是其才之美者也。戒之慎之！积伐而美者以犯之，几矣。几于危身。昔楚庄王见车前有一虫，怒臂以当其车，问曰：此何虫也？左右曰：此螳螂也。其为虫也，知进而不知退。庄王曰：吾当避之，以为勇敢者劝。后天下之壮士闻风，因聚于其庭。汝不知夫养虎者乎？不敢以生物与之，为其杀之之怒也；不敢以全物与之，为其决之之怒也。时其饥饱，达其怒心。虎之与人异类，而媚养己者，顺也，顺其情也。故其杀者，逆也，乃至于为虎所杀者，逆其情也。夫爱马者，以筐盛，音成，矢，屎也，以蜄，音，蚌灰泥器，盛，音成，溺。适有蚊，爱马之至，适见蚊嘬之，仆，御者，缘，而拊之，猝然抟之，出马不意，不时，则缺衔毁首碎胸。致马惊怒，决去衔勒，毁碎其身首之饰。虎至暴而顺之则驯，马易驯而惊之则暴。意有所至而爱有所亡，可不慎邪？当世接物，逆顺之际，不可不慎也。匠石之齐，至乎曲辕，山名，见栎，音历，社树。其大02P041a蔽牛，絜之100围，絜，量度也，径尺为围，盖10丈也。其高临山10仞，4尺日仞，而后有枝。其可以为舟者旁十数。观者如市，匠伯不顾，遂行不辍。弟子厌，足也，观之，走及匠石曰：自吾执斧斤以随夫子，未尝见材如此其美也。先生不肯视，行不辍，何邪？曰：已矣，勿言之矣！散木也，无用弃材。以为舟则沈，以为棺椁则速腐，以为器则速毁，以为门户则液樠，音瞒，津液暗出樠樠然，以为柱则蠹。是不材之木也，无所可用，故能若是之寿。匠石归，栎社见梦曰：汝将恶乎比予哉？若将比予于文木邪？天下之木多以文见伐。夫柤，音查，梨橘柚果，木实，蓏，音裸，草实，之属，实熟则剥则辱，大枝折，小枝泄。此以其能，才能也，苦其生者也，故不终其天年而中道夭，自掊，音剖，击于世俗者也。物莫不若是。且予求 02P041b无所可用久矣，几死，弟子厌观，几乎不免于死，乃今得之，为予大用。使予也而有用，且得有此大也邪？不剥则辱。且也若与子也，若指匠石，子栎木自指，皆物也，奈何哉其相物也？汝奈何以物相视。而几死之散人，又恶知散木！匠石觉而诊，音枕，占也，其梦。弟子曰：趣取无用，此木志趣既取无用，则为社何邪？曰：密！若无言，闭口不言。彼亦直寄，直寄寓于社耳，焉，以为不知己者诟，音后，厉也，骂而辱之。不为社者，且几有剪乎！纵不为社，亦岂有人剪伐之。且也彼其所保与众异，而以义，义理也，喻之，不亦远乎！南伯子綦游乎商之丘，见大木焉有异，结驷千乘，隐将芘，音庇，其所藾，音赖。子綦曰：此何木也哉？此必有异材夫！仰而视其细枝，则拳曲而不可以为栋梁。俯而视其大根，则轴解，如轮轴之解散，而不可以为棺椁；咶，音视，其叶，则02P042a口烂而为伤；嗅之，则使人狂酲，言狂如病酒也，3日而不已。子綦曰：此果不材之木也，以至于此其大也。嗟乎神人，以此不材！因是以知神人亦以是不材，故精神凝因，人不坏而天独存也。宋有荆氏，地名，者，宜楸，音秋，柏桑。其拱，两手所围，把，一手所据，而上者，求狙猴之杙，音弋，所以栖戏猴猿者，者斩之；3围4围，求高名，大家，之丽，栋也，者斩之；7围8围，贵人富商之家求樿，音善，棺之全边者，傍者斩之。故未终其天年而中道夭于斧斤，此材之患也。故解，古巫祝书名，之以牛之白颡者，与豚之亢鼻者，与人有痔病者，不可以适河。以人祭河，如西门豹之事，又一说谓以人为巫祝。此皆巫祝以知之矣，所以为不祥也。以此三者为不祥。此乃神人之所以为大祥也。不知神人乃以此无用为大祥也。支离，肢体不全貌，疏者，颐，音怡，隐于齐，脊曲之状，齐，脐也，肩高02P042B。于顶，颈缩之状。会，音怪，撮指天。会撮，髻也。古者髻在项中，脊屈头低，故髻指天也。五管在上，五脏属于背，背屈则管向上。两髀，音路，为胁。髀，人大腿也；胁，人两臂也。言支离身屈而背耸之状也。挫针，音针，缝衣，治繲，音解，浣衣，足以糊口；鼓筴，音策，以箕簸米也，播精，足以食，音饲，十人。上征，求也，武士，则支离攘臂于其间，征不及之；上有大役，则支离以有常疾不受功，役不及之；上与病者粟，则受三钟与10束薪。夫支离其形者，犹足以养其身，终其天年，又况支离其德者乎？支离其德者，不自见，不自伐，藏其用于无用，泯其能于无能，故得免于世而自全也。上以木喻，此以人喻。孔子适楚，楚狂接舆游其门曰：凤兮凤兮，何如德之衰也！来世不可待，往世不可追也。天下有道，圣人成，成，成功也，焉；天下无道，圣人生焉。生，全生也。方今之时，仅免刑焉。不能有为也。福轻乎羽，全身福也，莫之知载；祸重乎地，02P043A，伤身祸也，莫之知避。福轻于羽，殆易于载；祸重于地，胡不知避？已乎已乎，临人以德！何暇临人以德也。殆乎殆乎，画地而趋！何必画地而趋也？迷阳迷阳，无伤吾行！胡自昧其明以伤吾行乎？吾行却曲，无伤吾足！胡自枉其直以伤吾足乎？山木自寇也，膏火自煎也。二句忘己徇物之喻。桂可食，故伐之；漆可用，故割之。二句炫美求用之喻。人皆知有用之用，而莫知无用之用也。有用之用，世间事也，故世间人知之。无用之用，出世事也，非出世之人不能知，亦不能言。篇内言虚，结尾言无。虚无二字，丹经万卷不能外焉。此庄老学问之大头脑处，世儒恶知南华为丹经之主乎？复圭子曰：一部南华，全以出世为主。自古出世之人，必先看得人间世之事透，然后能斩钉截铁，以为出世之举。故此篇复以入世之事而喻出世之旨。凡所云颜回、仲尼、颜阖、伯玉，02P043B，楚狂，皆庄老以己意而托为其人之言，令人知信从也。颜回不往治国而往卫国行独之君，以救卫民，此亦人间情也，而未得人闻道也。故夫子教之以道不欲杂，先自治而后治人也。治人不外以己之德与知而治之，设有相争与相轧之事，则人不治而只以招菑矣。当知行独自用之君，是非俱见其天性也。仁义绳之言，适拂其恣睢暴戾之情，非以火救火，而水救水乎？故桀纣驾好名之说以杀其臣，尧禹假用兵之威以求名实，而犹不胜。回将何所恃乎？所恃者端而虚耳，终不能化卫君盛阳之色；所恃者勉而一耳，终不能格卫君容与之心，即能与天为徒，与人为徒，与古为徒，仅免刑焉，而欲 02P044A 以化人，不能也，其惟心斋乎？若而人也，耳目化而心思亦化，所谓炼精还气也。故以气听，至心止于符，则炼气还神、炼神还虚矣。虚则六通四辟，任物之来而待之，无所隔碍。天下惟虚能载物，而道又集虚，故舍虚别无心斋矣。绝迹犹为人使，以有翼飞、有知知也；无行地则纯为天使，以无翼飞、无知知也。人生有神室，即瞻彼阕者之虚室也。实则不祥而暗，凡夫也；虚则吉祥而明，仙佛也。吉祥止止，止于虚也。所谓白云朝顶上，甘露洒须弥也。鬼神且不能出其范围，又何卫君之不可化哉？颜子上根利器，故教之以出世之道；叶公则下根钝器，日以涉世为事者也。其使于齐，供职可免人道之患，欲跳 02P044B 出阴阳之外，以免其患，则难与言矣。为子知事亲不可解，臣知事君无所逃，自事其心者齐死生、忘好恶，视奉使第供职之一事，非揣情不可也。人情不外于喜怒，传其常情，无傅其溢言，则两主喜怒无由生，而使者不难成命而返。何今之使者，非以巧斗，即以力斗，亦犹饮酒者始治而卒乱也。人能察始简毕巨之理，无为风波之言，无为实丧之行，无致人之危，如追穷兽，无竭人之情，以激不肖。况为使亦有成法，奉君命如奉尺璧，无迁令也；任辞命不任利害，无劝成也。宁将两君相好之命，不将两君启衅之辞，非止胜于为使之道，亦以养吾心中正之理。欲免人道之患，宁出此乎？至于莫之致而至， 02P045A 则有大司命在，此其难者，人不能为也。颜阖之传卫太子，止虑保身之无策，不知无方有方之未尽道，故夫子示之以正身，而其运用之妙，曰形莫若就，可方可圆也；曰心莫若和，无彼无我也；曰就不欲入，磨不磷而涅不缁也；曰和不欲出，神潜移而迹浑朴也。此岂矫饰以正俗哉？不过欲与天下相安于无知识、无封畛、无崖岸，则善以诱，何瑕疵之可议哉？言螳螂，所以喻美才之当戢；言养虎，所以喻民情之当顺；言爱马，所以喻小不忍以失大谋。曰意有所至而爱有所亡，虽是顶爱马说，言外便含人只知世内之乐，而不知世外无名实、无生死，虚以待物，其乐无极，虚以生白，其神莫测。此阴阳外之02P045B 人，非阴阳所能害也。然欲全神，必自全形始。彼栎社、商丘之木，俱以不材而保其生，支离疏以不全而养其身，又况支离其德者，埋名韬光，不表见于世，而精神完固，又何如也？末又托为楚狂，辟祸福之门，指改避之路，伤世人颠倒其行，以取种种罪愆，只自寇自煎耳，自伐自割耳。彼山木膏火桂漆，犹其小也。胡世人知有用之用为天下利，不知无用之用不为身害也。人尽世间人也，人尽埋没于名利，而不思为出世之计也，哀哉！02P046A内篇德充符第五。道家以修德为根本，养气炼形为筑基。王骀、申徒嘉、叔山无趾三人，虽有修德之根本，以天刑之，安可解？是德尚未充，即为才不全而不能德不形也。其卫哀骀它乎？丈夫与之处以下，是寓言得药得丹之数，即为才全而德不形者也。此人乃为知为孽四句，下德有为之圣人不能为；不谋恶用知四句，上德无为之圣人也。及其成功，下德亦与上德同归。德充于内而道气符于外也。至谓曰：天选子之形，子徒以坚白鸣。是惠子有愧德充于内，安望其道气符于外哉？鲁有兀（当作介，独足人也）者王骀（音台），从之游者与仲尼相若。常季问于仲尼曰：王骀，兀者也，从之游者与夫子中分鲁（受鲁国之弟子半于夫子也）。立不教，坐不议（即夫子予欲无言、无行不与之教），虚而往（虚心往求教），实而归（实有所得而归）。固有不言之教，无形而心成者邪（肢体不完为无形，元神完固为心成）？是何02P046B。人也？仲尼曰：夫子，圣人也（指王骀）。丘也直后而未往耳。丘将以为师，而况不若丘者乎？奚假（何但也）鲁国，丘将引天下而与从之。常季曰：彼兀者也，而王（与法，胜也）先生，其与庸（常人也）亦远矣。若然者，其用心也独若之何？仲尼曰：死生亦大矣，而不得与之变。常人以死生为大变，至人视死生如昼夜，而心不与之变。虽天地覆坠，亦将不与之遗。人失物谓之遗。天地覆坠，言天之覆坠遗于地也。天地自覆坠，我心自不覆坠，何会与之俱遗哉？审乎无假而不与物迁。人之身也，谓之假尔面目，借尔形骸。夫人至无假之时，形丧而神亦迁；至人视无假如解脱，而神常存，不与之俱迁。命物之化而守其宗也。造者造无为有，化者化有为无。命，物各有命也。至人视命物虽化，而我自有不化者，以有主宰也。守其宗者，守吾之元神真君是也。常季曰：何谓也？仲尼曰：自其异者视之，肝胆楚越也；自其同者视之，万物皆一也。人以异心起见，即肝胆可以为楚越，02P047A，况其远者乎？亦犹父子如路人、同舟如胡越之谓也。人以同心起见，虽万物与我为一体，况其近者乎？亦犹民吾同胞、物吾与也之谓。夫若然者，且不知耳目之所宜，而游心乎德之和。夫若然者，既视万物为一，则吾身亦一矣。耳目可互为视听，是不知其所宜也。游心乎德之和，则不以耳听而以心听，不以目视而以心视。所谓听其所听，不听其所不听，视其所视，不视其所不视也。物视其所一而不见其所丧，视丧其足犹遗土也。有一有不一，则有得亦有丧。物视其所一，即万物各具一太极之意。我非独得而人非独丧，指守其宗而言也。真君既存，则百体为委土，无往而不在，视丧足如遗土，犹物遗也。常季曰：彼为己，以其知得其心，以其心得其常心，物何为最（甚也）之哉？彼指王骀之守宗而得心，亦不过得人之常心耳，人何为而称彼为最哉？仲尼曰：人莫鉴于流水而鉴于止水，唯止能止众止。守宗之心，定心也；夫人之心，动心也。水定则能鉴众形，心定则能止众止。受命于地，唯松柏独也在，冬夏青青；受命于天，唯舜独也正，幸02P047B。能正生，以正众生。松柏得地正气，舜得天之正命。夫保始之征，不惧之实。勇士一人，雄入于九军。正性即守宗也，守宗即保始也。非有天德之刚者，必不能常守不失，正如不惧之士，一人雄入于九军，有进而无退。将求名而能自要者，而犹若是，一将求功名而自要于君者，犹若是而不惮生死，而况官天地，以无形君有形，故天地可作我之官。府万物，以无物藏万物，故万物为我之府库。直寓六骸，象耳目，首身双手双足为六骸。寓，寄寓也，直寄寓于六骸之中，而以耳目为象，取象于聪明也。一知之所知，而心未尝死者乎？郭象曰：知与变化俱，则无往而不一，此知之一者也。心与死生顺，则无时而非生，此心之未尝死也。彼且择日而登假，音格，人则从是也。彼且何肯以物为事乎？释氏以地水火风为四大假合。彼，王骀也，乃得道之人。彼且择日而升于假合之上，人则从是而学其道，彼何尝肯以教人为事乎？申徒嘉，兀者也，而与郑子产同师于伯昏无人。子产谓申徒嘉曰：我先出则子止，子先出则 02P048A。我止。以同坐出入为嫌。其明日，又与合堂同席而坐。子产谓申徒嘉曰：我先出则子止，子先出则我止。今我将出，子可以止乎？其未邪？子见执政，子产自称，而不违，不避也，子齐，字法，并也，执政乎？申徒嘉曰：先生，指伯昏无人，之门，乃论德之地，固有执政焉如此哉？则论势位矣。子而悦子之执政而后人者也。笑其矜说在位，欲处物先。闻之曰：鉴明则尘垢不止，止则不明也。久与贤人处则无过。今子之所取大者，求广其见，先生也，而犹出言若是，齐执政之言，不亦过乎？子产曰：子既若是，兀也，矣，犹与尧争善，计子之德，不足以自反邪？言其不自量。申徒嘉曰：自状其过，以不当亡者众；自陈其过，以足为不当亡者，众人也。不状其过，以不当存者寡。默然不状其过，以足为不当存者鲜矣。知不可奈何而安之若命，唯有德者能之。02P048B。游于羿之彀，音构，中，喻天下之侥幸行险者。中央者，中地也，中央，的之中也，羿所必中之地。然而不中者，命也。然而有不中者，幸免耳。人以其全足笑吾不全足者众矣，我怫然而怒；而适先生之所，则废然而反。见至人之知命遗形，故废向者之怒而复常。不知先生之洗我以善邪？不知先生洗我以善道邪，抑我能自反邪？吾与夫子游19年矣，而未尝知吾兀者也。不见形骸。今子与我游于形骸之内，而子索我于形骸之外，不亦过乎？郭象曰：形骸外矣，其德内也。今子与我德游耳，非与我形交，而索我外好，不亦失其所以取大于先生者乎？子产蹴然，不安貌，易容更貌曰：子无乃称。称，谓善于称述，盖服善而誉之之辞。鲁有兀者叔山，字也，无趾，无足趾，遂以为称。踵，无趾故踵行，见仲尼。仲尼曰：子不谨，前既犯患，兀也，若是矣。虽今来，何及矣！不能复全其足。无趾曰：吾唯不知务而轻用吾身，吾是以亡足。02P049A。今吾来也，犹有尊足者存，尊于足者，真君是也。吾是以务全之也。夫天无不覆，不择人而覆之也；地无不载，不择人而载之也。吾以夫子为天地，安知夫子之犹若是也！责其不谨，不及天地。孔子曰：丘则陋矣。夫子胡不入乎，请讲以所闻。无趾出。孔子曰：弟子勉之！夫无趾，兀者也，犹务学以复补前行之恶，而况全德之人乎！无趾语老聃曰：孔丘之于至人，其未邪？彼何宾宾以学子为？彼且蕲，音其，以諔，音叔，诡幻怪之名闻，以为善救恶为求非常之名，不知至人之以是为己桎梏，木在足曰桎，在手曰梏，皆刑具，邪？圣人无名，故以名闻为桎梏。老聃曰：胡不直使彼，指孔子，以死生为一条，未始有生，孰名为死，以可不可为一贯者，本来无可，安得有不可，解其桎梏，其可乎？无趾曰：天刑之，安可解！陆西星曰：善法恶法皆是幻法，善名恶名皆是诡名。此不二法门，只是解粘去，02P049B，缚。本来无物，何处生尘？但天刑之人，帝县不解，谓一定而不可易也。鲁哀公问于仲尼曰：卫有恶人，丑貌人也，焉，曰哀骀，音台，它，音陀，名也。丈夫与之处者，思而不能去也。以下皆寓言采药采丹。妇人见之，请于父母曰：与为人妻，宁为夫子妾者，十数而未止也。未尝有闻其唱，先也，者也，常和，应也，而已矣。无君人之位以济乎人之死，无聚禄以望，字法，月圆满之意，人之腹。又以恶，丑，骇天下，和而不唱，不能首事，知不出乎四域，不见其有远略，且而雌雄合乎前，人事胜负皆来质成，是必有异乎人者也。寡人召而观之，果以恶骇天下。与寡人处，不至以月数，而寡人有意乎其为人也；不至于期年，而寡人信之。国无宰，主也，而寡人传国焉，委之国政。闷，音门，然而后应，无意而答。氾，音泛，而若辞。寡人丑乎，自愧。卒授之国。无几何也，去寡，02P050A，人而行。寡人，字法，忧也，焉若有亡，如有失也。若无与乐，音洛，是国也。是何人者也？是何等人，而使人爱恋若此？仲尼曰：丘也尝使于楚矣，适见，音豚，子食，音嗣，于其死母者，少焉，音舜，若皆弃之而走。不见己焉尔，以为目之瞬不见己也；不得类焉尔，形之僵不类己也。所爱其母者，非爱其形也，爱使其形者也。有形者不足爱，而使其形者真可爱，则哀骀它之可爱者，必有在矣。战而死者，其人之葬也不以翣，音霎，形似方扇，以木为之。若战而死，且不得全归，何望仪物之备？翣乃丧礼通用，非专饰武。资。刖者之屦，无为爱之，所爱屦者为足故耳，刖者之屦则无可爱。皆无其本矣。战以武为本，行以足为本。无本者无所用，而有本者斯可用，则它之可用者必有在矣。为天子之诸御，不爪翦，不穿耳。又设喻，采择嫔御，不翦不穿，其全形也。欲以垂至尊之。取，音娶，妻者止于外，不得复使。新娶妻之人不服役，以胼胝其手足，恐无以结新婚之欢。形全犹足以为尔，而况02P050B全德之人乎！今哀骀它未言而信，无功而亲，使人授己国，唯恐其不受也，是必才全而德不形者也。天之降才浑全，以至成德不炫也。哀公曰：何谓才全？仲尼曰：死生存亡，穷达贫富，贤与不肖，毁誉，饥渴寒暑，是事之变，命之行也。事情之变态，天命之流行。日夜相代乎前，如环无端，而知不能规乎其始者也。规有一定之则，然但不能规乎其始而已，不可谓之未始有始也。故不足以滑，音骨，和，不可入于灵府。滑，汨没也。和，即发而皆中节之和。灵府即灵台，精神之宅也。诚知其未始有始，而先天之本体，又何至滑没吾之太和于灵府也耶？使之和豫通而不失于兑。今使吾德之和豫通于死生穷达，而不失于物役。兑即《道德经》塞兑之兑，兑为口。使日夜无郤，音隙，与日俱新，而与物为春，是接而生时于心者也。常人不为物役，一息之中，皆秋冬肃杀气象，与接为构，日以心斗者也。彼则心中日夜无一息而非春生，即接构亦四时皆生意在吾心，乃为太和不滑没于灵府者也。是之02P051A谓才全。此个和德不变于物交之感，便是才全。才全者，不以外物动其心；德不形者，德盛而人自化耳。何谓德不形？曰：平者，水停之盛也。天下之平莫盛于停水。其可以为法也，万物取准则焉。内保之，平则内能自保，而外不荡也。停则外不摇荡。德者，成和之修也。水之平犹德之和，全此性中和德之修也。德不形者，物不能离也。德随物见。哀公异日以告闵子曰：始也吾以南面而君天下，执民之纪，法也，而忧其死，吾自以为至通矣。今吾闻至人之言，恐吾无其实，轻用吾身而亡吾国。吾与孔丘非君臣也，德友而已矣。闻德充之风者，虽复哀公，犹欲遗形骸，忘贵贱也。闉，音因，屈跛也。跂，音企。支离，形不全貌。无脤，音唇，无唇也。说，音税，卫灵公，灵公说，音悦，之，而视全人，视全人反不如之，其脰，音豆，颈也，肩肩，细小貌。瓮，音盎，大瘿之状。大瘿，音影，说，音税，齐桓公，桓公说，音悦，之，而视全人，其脰肩肩。故德有所02P051B长，爱其德长，而形有所忘，而忘其形短。人不忘其所忘，形也，而忘其所不忘，德也，此谓诚忘。所当忘者形也，所不当忘者德也。故夫忘形者非忘也，不忘形而忘德者乃诚忘也。故圣人心有所游，而知为孽，以用智为菑；约为胶，以拘礼为固；德为接，以德惠为应接；工为商，以技能为行货。圣人不谋，无思无虑，恶用知？不斫，质任自然，恶用胶？无丧，浑然全具，恶用德？不货，深藏若虚，恶用商？碧虚云：蜣蜋转丸，蜘蛛结网，不谋之知也。云龙风虎，松柏女萝，不斫之胶也。禽兽林薮，鱼鳖江湖，无丧之德也。物物自利，各各营生，不货之商也。四者天也，天也者天食也。既受食于天，又恶用人？四者有所用，则人也，而非天也。无所用，则游以天矣。游以天者，天之。天也者，天食也，养也。圣人既食于天矣，而恶用乎人为也？有人之形，无人之情。四者不用。有人之形，故群类聚于人；无人之情，故是非不得于身。是非付之于物。眇乎小哉，所以属于人也。謷乎大哉，独成其天。陆西星曰：02P052A。然谓之无人之情，则圣人似乎离世绝俗而不与物同春者，不知圣人之身常自谦抑，乎小哉，所以联天下以成其身也。其心则謷乎大哉，浩然天游，所以成其天也。老子所谓不自大，故能成其大，意盖如此。成其天，则不惟忘其所不忘，抑且忘无可忘，而人不得以其所不忘者系之矣。惠子谓庄子曰：人故无情乎？庄子曰：然。惠子曰：人而无情，何以谓之人？庄子曰：道与之貌，天与之形，恶得不谓之人？惠子直谓无情若木石，不可以为人。庄子以人之形色象貌皆自未始有始中来，皆道与之。道与之即天与之也。有自天中道中来者，尚不得谓之人乎？惠子曰：既谓之人，恶得无情？庄子曰：是非吾所谓情也。吾所谓无情者，言人之不以好恶内伤其身，常因自然而不益生也。不以人为增益于所生之外。惠子曰：不益生，何以有其身？惠子谓人由情欲之感，因托以有身，今不益生，何以有此身？庄子曰：道与之貌，天与之形，无以好恶内伤其身。好恶者，人神主之也；身者，藏精之府也。无以好恶内伤其身，所谓灭02P052B动心不灭照心也。今子外乎子之神，劳乎子之精，倚树而吟，据槁梧而瞑。天选子之形，子以坚白鸣。今子外乎子之神，则不能抱神以静矣；劳乎子之精，则不能无摇于精矣。槁梧，琴瑟也。瞑，睡也。以外神劳精之人，倚树而吟，据槁梧而瞑，虽曰有人之情，犹然人也，内伤其身实多矣。天选子之形，聪明智慧独加厚于子，子不能以德充符，而欲以坚白鸣，岂能磨不磷而涅不缁也哉？此篇以德为内而形为外，形可忘也，德不可忘也。德以守宗保始为本。灵府乃藏神会精之所，即人之神室，而为守宗保始之处也。凡养德者必自此始。德既充盛于内，自然效验符合于外，而天地为吾之官，万物为吾府库矣。首言鲁有兀者王骀，以为人当忘形之喻。彼之所不全者形也，而其所全者神也，故从之游者得其不言之教、心成之道。凡人视死生为02P053A大变，神人则视死生为旦暮。彼自变迁也，我自有不变不迁者在，任命物之化而吾守其宗耳。即丹经养其无象，象故常存；守其无体，体故全真也。胆附于肝，肝司谋虑，胆司决断。内无宗主者，肝胆且不共职，何啻如楚越乎？能守其宗者，视万物与我为一。若而人也，耳目互易，游心和德，得失浑然，又安知有足之丧？水惟止，故可以为物之鉴；人亦惟宗绝止者可以止眾止。松柏以得所止而冬夏青青，舜以止於正而窮通一轍。非保其未始有始之故我者，不能守其宗。以勇士之所保者氣也，而猶以一氣冠三軍，況至人之所全者神也？先有吾身後有天，故天地可官；無物之中而萬物森然，故萬物可02P053B 府。足雖喪而心不死。前曰審乎無假，假者形也；此曰擇日登假，則直超乎地水火風之上矣。次引申徒嘉之兀，與執政並行並坐，論德不論形也。子產責其不各行各止，見勢不見德也。鑑亦只能鑑人之形，不能鑑人之德，則申徒嘉未可鄙。賢人取人以德，不以貌，則申徒嘉又當物色之矣。況足之存亡，不知者以為無過乎？知之者以為命實司之。豈惟一足？凡名實之途，得者以為巧手，達者以為羿彀。遊其彀者必為羿所中，然而有中有不中者，非其智得也，命通也。吾聞德內也，形骸外也，外內之不相及久矣，以內而索外，賢者不如此乎？又引兀者叔山無趾，以為全形不如全德之喻。今人之尊身，尊 02P054A 其形骸也，孰知無趾之來，猶有尊於足者存，尊德性也，非尊形骸也，其求全者大矣。天地猶不擇人而覆載，夫子可擇人而教誨乎？嗟夫！疾沒世而名不稱者，夫子也，故喻以諔詭幻怪之名聞，為名之所桎梏也。凡在桎梏之中者，悅生一心，惡死又一心，不知生從何方來，死向何方去。能悟來時蹤是去時路，死生原一條也。以可為是，必以不可為非，不知此亦一是非，彼亦一是非，可中有不可，不可中有可，可不可原一貫也。釋氏云：捨惡送何去？取善令誰守？本此，孰不為名聞所縛乎？哀駘它至末，乃玄門入室採藥之喻。丈夫思而不能去，願與 02P054B 彼為侶伴也。婦人甘為妾，金愛木慈仁，木愛金順義也。不為唱而為和，唯主持丹道者之言是聽也。無君人之位以濟乎人之死，同為入室之侶伴者，皆得藥而長生也。無聚祿以望人之腹，未學道時腹內空虛，既入室後虛其心，實其腹也。且而雌雄合乎前者，孤陰不生，孤陽不成，二人同心，其利斷金也。子不食死母，愛其神而不愛其形也，喻人只知食後天之母血，而不知食先天之母氣也。戰而死者，喻旁門採戰者之喪生也。刖足之履無為愛之，喻無德者即知採取之法，必不能得藥，猶無足之人不能行也。為天子，喻主持丹道者；不剪不穿，喻入室之玉女未雕未琢，渾然一先天也。娶妻者，取 02P055A鼎也。止於外者，不得與之見也。不得復使者，不得別役以勞其神也。採藥尚為全形，而全德則全神是也。又有進於此者，以築基煉己、結胎脫胎咸宜，謂之才全；被褐懷玉，謂之德不形。若而人也，任世態之變遷，序之更代，而吾靈府之太和不變不代，豫通於彼而不失其西方之兌氣。兌為少女，為毀折，有黃婆以監守之，使兌女不走失，日夜而無隙也。不與之接，是冬藏也；接則與物為春。以彼先天之母氣，伏吾後天之子氣，採藥得丹，莫不有時，所謂生時於心者也，是之謂才全。何謂德不形？水峻則流，平則停，人所取準焉。平則內能自保，停則外不搖蕩。水之平，猶之德之和也。彼以成和為修，物亦02P055B。不能离。惟德不形，即一而不分、死生无变之意，哀骀它足以当之。卫灵、齐桓悦支离、大瘿而不足全人者，以全人特全其形而神不全也，以为人当忘不当忘之喻。游，心游也。圣人有所游五句，取坎填离，后天之圣人也。以助机之知为孽，同伴之约为胶，真色不色之德为接，法财两备之工为商。圣人不谋四句，乃童真修炼，先天之圣人也。不必穿凿，恶用知？未尝斫削，恶用胶？原无丧失，恶用德？不必法财，恶用商？四者先天之母气原存，谓之天食，又恶用借后天以还先天哉？若后天之圣人则不然。有人之形，形若槁木也；无人之情，心若死灰也。故02P056A。有类聚而无是非，所以用后天而还先天。今惠子徒知益生为有身，不能慎汝外，闭汝内，反以好恶伤其身，精神营营，终日不宁，德不充于内，而欲以坚白鸣于外，可乎哉？02P056B。02P057A。内篇大宗师第六。为学日益，师知也，人各一宗师也；为道日损，师不知也，天下之大宗师也。故能一水火，一生死，一其不一而与天为徒。其学问从已生而杀生、未死而学死得来，其功夫从忘仁义、忘礼乐、堕肢体、黜聪明养定，乃人而归于天，知而还于不知。天地不能凭我，司命不能限我，岂非大宗师而为天下万世之取宗哉？知天之所为，自然也。知人之所为者，至矣。以人合天，然后天人两尽。知天之所为者，天而生也，元精、元气、元神是也。知人之所为者，以其知之所知，以养其知之所不知。炼精、炼气、炼神，知之所知者，神也；至于不知之所以神而不神者，性也。炼神须炼不神神。养而似知不知之处，难于着力。以终其天年而不中道夭者，是知之盛也。终天年而不天，特顺之耳，只可谓知之盛，而不可谓真知。虽然，有患，犹有病患。谓知有所待而后当，其所待者特未定也。夫说知天知人者，未必其果知也，直待终其天年之后，而后定其知不知也。庸02P057B。讵知吾所谓天之非人乎？天非人不因。所谓人之非天乎？人非天不成。且有真人而后有真知。真人，全生之人也；真知，是全生之道也。何谓真人？古之真人，不逆寡。幽僻静室，一二侣伴，可以全真，不以其寡而逆之。不雄成。豪门贵人以势力求道，无益，不为其雄而成就之。不谟士。谟，音模。惟真人与真儒而后学通天地人，士则寻常之士也，与之言全真之道，必不信，故不谟士。若然者，过而弗悔，当而不自得也。道若不成，听其在天而弗悔；道若当而成，与人共得其得，而不独自得也。若然者，登高不栗，入水不濡，入火不，是知之能登假音格于道也若此。登，升也。维摩经以地水火风为假合，若而人也，出圣入神，而升于地水火风上之大道也。古之真人，其寝不梦，其觉无忧，其食不甘，其息深深。真人之息以踵，众人之息以喉。一呼一吸为一息。踵，脚底心涌泉穴是也。凡人以口鼻呼吸为一息，故曰其息以喉。真人之呼吸，则自涌泉穴起，如牙穿膝后，过尾闾，通三关，至泥丸，下重击，至黄庭为一息，故曰真人之息02P058A以踵。与口鼻之呼吸较，觉其息深深。吾自方上得遇至人，不敢秘焉。屈服者，其嗌（音益）言若哇（音蛙）。以踵息之理而与众人言之，欲屈服其心，彼必不服，常多嗌言口舌，以之诬人，若蛙鸣也。其耆（音嗜）欲深者，其天机浅。天人理欲，递为消长。蛙鸣之人，纯是一团嗜欲，埋没了这天机，语之以踵息之道，彼必不信。此机字即万物皆出于机，皆入于机之机。古之真人，不知悦生，不知恶死；其出不䜣（音欣，喜也），其入不距（音拒，逆也）；翛（音肃）然而往，翛然而来而已矣。不忘其所始，必穷性命之始；不求其所终，不敢与造物争衡；受而喜之，爱性命如金璧；忘而复之，以后天而还先天。是之谓不以心捐（音沿）道，不以人助天。物之感人无穷，人之逐欲无节，则天理灭矣。真人知用心则背道，助天则伤性，故不为也。是之谓真人。若然者，其心志，志于道也；其容寂，神明不动；其颡頯（音归），广大貌；凄然似秋，煖然似春，初学用杀机以灭魄似秋，道成满腔生意似春；喜怒通四时，与物有宜而莫知其极。此即其神02P058B凝，使物不疵疠之意。极，至也，莫知其至此者何人也。故圣人之用兵也，亡国而不失人心，杀之不怨；利泽施乎万世，不为爱人，利之不庸。故乐通物，非圣人也，与过化存神之圣人异；有亲，非仁也，至仁无恩；天时，非贤也，听时之自然而不能易否为泰；利害不通，非君子也，不通利害倚伏之机，何以为君子；行名失己，非士也，善为士者，遗名而自得，若求名则失实矣，非士也；亡身不真，非役人也，常人丧真而亡身，为造化所役也，若亡身而真不亡，岂为造化所役乎？若狐不偕，下圣人一等；务光，让国自沈；伯夷、叔齐，叩马饿死；箕子，被发请囚；胥余、纪他、申徒狄，三人无可考；是役人之役，适人之适，而不自适其适者也。斯皆舍己徇人，徇彼伤我也。古之真人，其状义而不朋，义则大公，而又不朋党；若不足而不承，不足则若虚，而又不奉承；与乎其觚而不坚也，宁为圆通，毋为坚执；张乎其虚而不华也，文虽浮实而非灭质；邴邴乎其似喜乎，02P059A心旷神怡也；崔乎其不得已乎，迫而后应也；滀乎进我色也，睟然见于面也；与乎止我德也，虚室生白，吉祥止止也；厉乎其似世乎，謷乎其未可制也，连乎其似好闭也，悗（音瞒）乎忘其言也。真人韬光养晦，不令人识，故佯为颠狂之状，有时乎大叫大骂，似世间一厉人也；有时乎纵恣自如，不受凡人之制约也；有时乎不视不听，似与世人绝也；有时乎自塞其兑，养气忘言守也。以刑为体，先铸剑也；以礼为翼，养其刀圭也；以知为时，炼己得药得丹各有其时；以德为循，3000功800行皆是德也。以刑为体者，绰乎其杀也，剑成先斩三尸，后斩天魔；以礼为翼者，所以行于世也，欲刀圭入口而羽翰自生者，必先尽人道之所宜行于世也；以知为时者，不得已于事也，学道功夫，既已知之，不得先时，亦不得后时也；以德为循者，言其与有足者至于丘也，而人真以为勤行者也。吕祖云：学道之人而无德，如无足之人不能行也。有德而循之以入道者，如与有足之人行至于丘，坦然平易，自有不疾不02P059B徐者在，不知之人以为勤行也。故其好之也一，一者道也，即金丹也，真人唯好此而已；其弗好之也一，凡人之所不好者，亦此一也；其一也一，其不一也得此大道之一，则凡万有不齐，皆不能越此一之范围。真人登天下地，贯金石，入水火，俱无所碍，岂非一其所不一乎？亦其一与天为徒，纯阳也；其不一与人为徒，半阴半阳也。天与人不相胜也，是之谓真人。真人纯阳，与天为徒，战退群阴，岂有阴阳相半、与人为徒者与之角乎？故日天与人不相胜也。死生，命也，气数之命。其有夜旦之常，天也，如旦之必夜。人之有所不得与，皆物之情也。死生着一毫人力不得，物之常情耳。若真人则造化在我，岂有不得与乎？彼特以天为父，而身犹爱之，而况其卓乎？父生其身，无不爱之。天，大父也。凡人皆知以天为父而爱其身，而不知身非也，犹有卓于身者，神也，非身也，可不思所以爱之乎？爱神须灭魄。人特以有君为愈乎己，而身犹死之，而况其真乎？君安其身，无不赖之，事君当忠也。夫人犹知以死报之，而不知君外也，犹有切于我者，非君也，02P060A，乃真君也，可不思所以死之乎？心死则神活矣。泉涸，鱼相与处于陆，相呴（音吁）以湿，相濡（音如）以沫（音末），不如相忘于江湖。先以鱼之不足于水者而相爱，孰若有余于水而相忘？下文有是非毁誉，不如忘是非毁誉，皆所以起下“善吾生”二句之意。与其誉尧而非桀也，不如两忘而化其道。释氏“大道无难，唯嫌拣择”本此意。非誉皆生于不足，故至足者忘善恶，遗死生，与变化为一，又安知尧桀之分哉？夫大块载我以形，劳我以生，佚我以老，息我以死。故善吾生者，乃所以善吾死也。夫形生老死，皆我也；载劳佚息，非我也，造化主之也。凡人唯听造化，不能善吾生，所以不能善吾死。若真人则生不徒生，有养生之术，为善吾生；死不徒死，有死心之道，为善吾死。心死则神活矣。夫藏舟于壑，藏山于泽，谓之固矣。然而夜半有力者负之而走，昧者不知也。物之大者，莫过于舟；形之大者，莫过于山。壑泽能藏之，而不能守之，夜半有力者负之而走，昧者不知也。即《冲虚经》云“造化密移，畴觉之哉”之谓也。夫天地间有有力之力，人也，所负能几何？有无力之力，虚空是，02P060B，也。力能负山川，亦能移山川，非心通造化者，孰敢言之哉？藏小大有宜，藏者出机；犹有所遁，遁者入机。若夫藏天下于天下而不得所遁，是恒物之大情也。大以藏小，小以藏大，物各有宜，有所藏必有所遁者，理也。夫藏天下于天下，孰藏之哉？虚空藏之也。今之天下，犹昔之天下；今之人物，非昔之人物，岂非遁其所藏哉？而人不得其所以然，物之恒情大抵然矣。特犯人之形而犹喜之。若人之形者，万化而未始有极也，其为乐可胜计邪？一犯人之形，喜其得以为人，便思所以顺适其形者，千变万化，无所不至，只知为乐之计，而不思为脱形骸之计，何耶？故圣人将游于物之所不得遁而皆存。藏神于形，无负可施，无往可恃，曰游，曰不得遁，形神相守，故曰皆存。善夭善老，善始善终，人犹效之，又况万物之所系而一化之所待乎？圣人始以形藏神，继以神化形，故自夭至老，自始至终，无不善也。人犹效之以为师，而况大宗师为万物之枢纽，而一化之所待命者，不思是则是效耶？夫道有情有信，无为无形，可传而不 02P061A 可受，可得而不可见，自本自根，未有天地，自古以固存。从前未说道字，到此方提起，说大宗师也。动为情，符为信。无为，自然也；无形，无迹也。可传，口得而言之；不可受，手不可得而探之；可得，心可得而有之；不可见，目不可得而视之。自本自根，万物各具一太极也。未有天地，自古以固存，有无极而后有太极也。神鬼神帝，生天生地。鬼，阴之精也，得此道而后显；帝，阳之宰也，得此道而后灵，非神鬼神帝乎？混沌未凿，阴含阳也。天得此道以生于子，地得此道以生于丑。开辟以后，阳分阴也，非生天生地乎？在太极之先而不为高，在太极之下而不为深，先天地生而不为久，长于上古而不为老。凡物言高言深，必有高深之尽处，此道独高无其高，而深无其深。凡物言久言老，必有久老之数存焉，而道独久无其久，而老无其老。狶，音希，韦氏得之，以挈天地；伏戏，音羲，得之，以袭气母。狶韦氏，古之帝。挈天地，言整齐世界也。太易者未见气，太初者气之始。未见气为父，则气者母也。袭，继也。世爵子继父职，谓之袭职。伏戏得之以袭气母，得此道之母气而长存矣。维，四维，斗，星斗，得之，终古不忒，不易 02P061B其度。日月得之，终古不息，不晦其明。堪坏，音胚，昆仑山神，人面兽形，得之，以袭昆仑。冯夷得之，以游大川。清泠传云：冯夷，华阴人，服八石，得水仙，是为河伯。肩吾，泰山神，得之，以处泰山。黄帝得之，以登云天。轩辕氏也，铸九鼎，鼎成之日上升。颛顼，音序，得之，以处玄宫。帝高阳氏也。玄宫，北方宫也。月令曰：其帝颛顼，其神玄冥。禺，音愚，强得之，立乎北极。北海之神名，手足乘驭龙，灵龟为之使。西王母得之，坐乎少广。西方仙，貌美，山海经云人面兽身，未必然。莫知其始，莫知其终。彭祖，姓钱名铿，得之，上及有虞，下及五霸。傅说得之，以相武丁，奄有天下，乘车维，骑箕尾，而比于列星。傅说，高宗贤相。东维在箕斗间。傅说死，其精神乘东维，骑箕尾，为列宿，今尾上有傅说星。狶韦氏以下13句得之，得此道，即大宗师也。见帝不得，不可以为帝；日月星斗山川不得，不可以为日月星斗山川；仙真圣贤不得，不可以为仙真圣贤。南伯子葵问乎女偊，音禹，曰：子之年长矣，而色若孺子，何也？02P062A 曰：吾闻道矣。南伯子葵曰：道可得学邪？曰：恶！恶，音乌，可！犹言不可。子非其人也。非学道之人也。夫卜梁倚，音以，有圣人之才而无圣人之道，圣人即神。仙。才即财也，道即神仙之道。夫人有志于长生，是有圣人之才；而不知长生之法，是无圣人之道也。我有圣人之道而无圣人之才，吾欲以教之，庶几其果为圣人乎？得药得丹，非财不可。女偊之有其道而无其才，是贫而闻道，尚未得外护，故欲得卜梁倚而教之，则彼我皆可以入圣矣。不然，以圣人之道告圣人之才，亦易矣。卜梁倚有学道之根器，故有其资斧，则为有圣人之才。设彼无其才，我即有其道，彼亦难与入圣矣。已得为道，未得尚为法也。唯我抱圣人之道，教彼有圣人之才者，是为法财两用，同与入圣，圣亦易矣。吾犹守而告之，卜梁倚有其才而无其道，故守而待以告之，传其圣人之道也。3日而后能外天下，忘富贵。已外天下矣，吾又守之，7日而后能外物，忘交接。已外物矣，吾又守之，9日而后能外生。三、七、九皆天之数也，天为太虚，02P062B。一物不着，故云守之3日、7日、9日而后能外天下、外物、外生也。天下疏也，物则渐近矣，生则又切近之至者也。故外天下易而外物难，外物易而外生又难之难，非大道之宗师者不能也。已外生矣，而后能朝彻，顿悟也。朝彻而后能见独，外生之理，只可自见而不可与人共见，故曰见独。见独而后能无古今，视之犹旦暮也。无古今而后能入于不死不生。丹经云：欲求长生不死客，炼性当如活死人。石杏林云：万物生皆死，元神死复生，以神居气内，丹道自然成。释氏云：非常亦非断，非生亦非灭，生亦未曾生，灭亦未曾灭。即此旨。杀生者不死，生生者不生。其为物，无不将也，无不迎也，无不毁也，无不成也。其名为撄，音婴，宁。撄宁也者，撄而后成者也。丹经云：心死神活，魄灭魂昌。遗生者养神而不养形，故不死；生生者养形不养神，故不生。憧憧然以将迎成毁乱其心，不宁亦甚矣。唯杀生者无将迎，无不将迎，无毁成，无不毁成，以入于大定之境。非大定不能定不定，故其名为撄宁。撄宁也者，撄而后成也。犹金不炼不纯，玉不磨不光也。庄老一生受用全在撄宁二字，人生学问得力处亦当于02P063A。撄宁二字磨炼得透，自然成其为真人。释氏居尘出尘之旨，盖本于此。南伯子葵曰：子独恶乎闻之？曰：闻诸副之子，翰也。副之子闻诸洛诵，诵读也，之孙。洛诵之孙闻之瞻明，目瞻心明。瞻明闻之聂许，目聂心许。聂许闻之需役，需役闻之於讴，吟咏也。於讴闻之玄冥，有气之始。玄冥闻之参寥，无名之始。参寥闻之疑始，无始之始。前段自外天下至见独，越入越精，以入世而出世；此则自副语言而直穷到参寥疑始。盖以文字上寻性天，因寻性天之所自始，以至于无始，越求越玄，真所谓玄之又玄者也，可谓得老氏道德之神矣。子祀、子舆、子犁、子来四人相与语曰：孰能以无为首，以生为脊，以死为尻，音翘，尾也。孰知死生存亡之一体者，吾与之友矣。此下寓言皆以发明死生无变之意。首脊尻只是首中卒也。凡物始于无，终于无，其生其死，一念之起灭，一气之往来耳。苟入于不死不生，其所存岂在七尺之躯哉？四人相视而笑，莫逆，不违也，于心，遂相与为友。俄，02P063B。而子舆有病，子祀往问之，曰：伟，大也，哉夫造物者，将以予为此拘拘，病状，也。曲偻，音吕，屈身也，发背，疮也，上有五管，疮发处有五管，颐隐于齐，肩高于顶，句（音沟，髻也）赘指天（露顶）。阴阳之气有沴（音戾），其心间（音闲）而无事，跰（音骈，病不能行貌）而鉴于井，曰：嗟乎！夫造物者又将以予为此拘拘（指病体而言）也。子祀曰：女恶之乎？曰：亡（音无），予何恶？浸假（假使也）而化予之左臂以为鸡，予因以求时夜；浸假而化予之右臂以为弹，予因以求鸮（音枭）炙；浸假而化予之尻（音翘）以为轮，以神为马，予因而乘之，岂更驾哉！不以外物谈造化，而实以吾身委之于造化，顺其自然而无好恶之意。凡三变幻，摹写出机入机之光景，有如画图，不觉令人贪生之念化为乌有矣。且夫得（生也）者，时也；失（死也）者，顺也。安时而处顺，哀乐不能入也（不知恶死，不知悦生），此古之所谓县解（不为02P064A。死生所系）也，而不能自解者，物有结之。郭象曰：一不能自解，则众物共结之矣，故无解则无所不解。无解之解，是谓真解。且夫物不胜天久矣，吾又何恶焉？吾又何恶死求生哉？俄而子来有病，喘喘然将死，其妻子环而泣之。此段又发明所以当安当顺的道理。子犁往问之，曰：叱！避！无怛（音答）化。叱其妻子避去，谓无哭泣以惊将化之人。倚其户与之语曰：伟哉造化！又将奚以汝为（将化汝为何物）？将奚以汝适（将使汝何往）？以汝为鼠肝乎？以汝为虫臂乎？鼠肝虫臂，只是言其化为微蔑至贱之喻。子来曰：父母于子，东西南北，唯命之从。阴阳于人，不翅于父母。彼近（速也）吾死而我不听，我则悍（逆也）矣，彼何罪焉？彼谓死也，其死之速由于我之悍，非死之罪也。夫大块载我以形，劳我以生，佚我以老，息我以死。故善吾生者，乃所以善吾死也。解在本章之前。今大冶铸金，金踊跃曰：我且02P064B必为镆铘（音耶）。大冶必以为不祥之金。今一犯人之形，而曰人耳人耳，夫造物者必以为不祥之人。今一以天地为大炉，以造化为大冶，恶乎往而不可哉！成然寐（以死为寐），蘧然觉（以生为觉）。今夫大冶铸金，惟冶所造，今日之金，安知非前日之所已铸，更几百千炉锤过来。将金喻人，将大冶喻造化，甚为亲切。未有金而不听之于冶者，亦未有人而不听之于司命者。盖天地间原有限之金，故铸而复铸者，大冶也。造化亦有限精神，故以人已死之精神复还而为人，更不知前生为何等人也。亦犹大冶将旧金入新炉，今日之形，不知前铸为何形也。故释氏轮回之说，实本炉冶生来，有道者不可不知。子桑户、孟子反、子琴张三人相与友，曰：孰能相与于无相与（无心也），相为于无相为（无为也）？孰能登天游雾（游于物外），挠（音鸟）挑（音兆，戏弄也）无极，相忘以生（不悦生），无所终穷（不恶死）？三人相视而笑，莫逆于心，遂相与友。莫然有间（少顷）而子桑户死，未葬。孔子02P065A。闻之，使子贡往待事焉（助丧事）。或编曲，或鼓琴，相和而歌曰：嗟来桑户乎！嗟来桑户乎！而已反其真（还归造化），而我犹为人猗（叹辞）！子贡趋而进曰：敢问临尸而歌，礼乎？二人相视而笑曰：是恶知礼意！礼之意重在反始，故曰礼不忘其始，率真而已矣，即至亲无文之谓也。若后世虚文甚，则礼意亡矣。子贡反，以告孔子，曰：彼何人者邪？修行无有，而外其形骸，临尸而歌，颜刀/巴不变，无以命之，名也。彼何人者邪？孔子曰：彼游方之外者也，出世法。而丘游方之内者也，在世法中。外内不相及，各自行其志。而丘使汝往吊之，丘则陋矣。彼方且与造物者为人，而游乎天地之一气，物初。彼以生为附赘县疣，音尤，以有生为累。以死为决，音患，溃，死则大患乃解。夫若然者，又恶知死生先后之所在？假于异物，即圆觉地水火风。托于同体。02P065B。四大合而成体之说。忘其肝胆，遗其耳目，外其身也。反复终始，不知端倪，音诣。茫然彷徨乎尘垢之外，逍遥乎无为之业。彼又恶能愦愦然为世俗之礼，以观众人之耳目哉？陆西星曰：假于异物，托于同体，即圆觉经所谓地火水风四大假合而成幻身。及其死也，骨发齿爪归之于地，津精血液归之于水，煖气归火，动转归风。今者幻身复在何处？故忘其肝胆，遗其耳目，反复终始，不知端倪，茫然彷徨乎尘垢之外，而不知身世之何有，逍遥乎无为之业，而一任来去之自然，又恶能愦愦然以强世之礼而观示众人之耳目乎哉？子贡曰：然则夫子何方之依？曰：丘，天之戮民也，即帝县不解之意。虽然，吾与汝共之，共游其方。子贡曰：敢问其方。孔子曰：鱼相造乎水，造，生也。人相造乎道。相造乎水者，穿池而养给，得水不拘多少。相造乎道者，无事而生定，随其分量，为事而自定。故曰：鱼相忘乎江湖，人相忘乎道术。至人常足，故常忘。子贡曰：敢问畸人。音奇，异也。子贡。02P066A。言此则为独行人矣，故问畸人。曰：畸人者，畸于人而侔于天，合乎自然。故曰：天之小人，人之君子；人之君子，天之小人也。斫丧其精神者，多是富贵之俦，为天之小人，而人反呼之为君子。养其形骸而不知性命者，此人中之君子也，而天必见之为小人。颜回问仲尼曰：孟孙才，其母死，哭泣无涕，中心不戚，居丧不哀。无是三者，以善丧盖鲁国。固有无其实而得其名者乎？回一怪之。仲尼曰：夫孟孙氏尽之矣，进于知矣。唯简之而不得，夫已有所简矣。彼于哭泣之事，于不得不简之中，夫已有所简矣。孟孙氏不知所以生，不知所以死。不知就先，不知生，故不就先。不知就后，不知死，故不就后。若化为物，以待其所不知之化已乎？郭象曰：死生宛转，与化为一，犹乃忘其所知于当今，岂待所未知而豫忧者哉？且方将化，恶知不化哉？方将不化，恶知已化哉？已化而生，焉知未生之时哉？未化而死，焉知已死之后哉？故无。02P066B。避就而与化俱生也。吾特与汝，其梦未始觉者邪？化不化等梦觉，故梦中有觉，而觉中未必无梦。且彼有骇形而无损心，有旦宅而无情死。有人之形，故有骇形；而心不动，故无损心。死生犹夜旦，故有旦宅；无人之情，故无情死。孟孙氏特觉，人哭亦哭，是自其所以乃。人哭亦哭，是哭不由礼，即所谓无损心、无情死也。所以乃三字奇甚，犹言乃所以如此也。且也相与吾之耳矣，庸讵知吾所谓吾之乎？且死生变化，彼与吾之所痛也。彼之所谓既如彼，庸讵知吾之所谓又如此乎？且汝梦为鸟而厉乎天，梦为鱼而没于渊，不识今之言者，其觉者乎？其梦者乎？造适不及笑，适意而乐，不暇及笑。献笑不及排，适然而笑，不暇安排。安排而去化，乃入于寥天一。安排既去，纯任自然，则虽人也而亦天也。寥天一即不二也，太极也，大宗师也，金丹也。意而子见许由，许由曰：尧何以资，教也，汝？意而子曰：尧谓我：汝必躬服仁义而明言是非。许由曰：而奚02P067A来为轵？音止，语助词。夫尧既黥汝以仁义，而劓汝以是非矣。毁道德以为仁义似黥之，破玄同以为是非似劓之。汝将何以游夫遥荡恣睢转徙之涂乎？仁义是非乃世法也。出世之人闻此言，谓汝先入之言牢不可破，犹受黥劓之伤也。被他教坏了，何以游于逍遥自在之境乎？意而子曰：虽然，吾愿游其藩，篱也。许由曰：不然。夫盲者无以与乎眉目颜色之好，瞽者无以与乎青黄黼黻之观。无瞳子曰盲，有瞳子曰瞽。言汝无美姿，不足以闻道也。意而子曰：夫无庄，美人，之失其美，据梁，勇士，之失其力，黄帝之亡其知，皆在炉锤之间耳。夫未入炉锤，三者犹有美名，有力名，有知名；一入炉锤，则美者失其美，力者失其力，知者亡其知。炉锤之功大矣哉！言汝能有道而化人，使人人去其旧习而自悟，在夫子陶铸之间耳。庸讵知夫造物者之不息我黥而补我劓，使我乘成以随先生邪？昔受黥劓而伤性，非自然也。今于炉锤而悟本来之面目，安知夫造物者之不去雕琢而还我以本来乎？02P067B。许由曰：噫！未可知也。我为汝言其大略。吾师乎！吾师乎！许由自述其师之德。齑，音跻，齑粉也，万物而不为义，泽及万世而不为仁，长于上古而不为老，覆载天地刻雕众形而不为巧，此所游已。游于不为而师于无师也。颜回曰：回益矣。仲尼曰：何谓也？曰：回忘仁义矣。曰：可矣，犹未也。他日复见，曰：回益矣。曰：何谓也？曰：回忘礼乐矣。曰：可矣，犹未也。他日复见，曰：回益矣。曰：何谓也？曰：回坐忘矣。仲尼蹴然曰：何谓坐忘？颜回曰：堕肢体，黜聪明，离形去知，同于大通，此谓坐忘。仲尼曰：同则无好也，化则无常也，而果其贤乎！丘也请从而后也。陈祥道曰：道，海也；仁义礼乐，百川也。回得道而忘仁义礼乐，是睹海而忘百川，然犹未忘道也。至于离形而忘物，去知而忘心，宴然无所系累，则道果何在哉？与我兼忘而已。盖回之忘有所不忘，而其益有所谓损，不忘其所忘，以归于诚02P068A忘；损之又损，以至于无损，非造坐忘之妙，何足以与此？子舆与子桑友，而霖雨10日，子舆曰：子桑殆病矣。里饭而往食，音嗣，之。至子桑之门，则若歌若哭，鼓琴曰：父邪？母邪？天乎？人乎？有不任其声而趋，音促，举其诗焉。言歌不成声而其辞促也。子舆入，曰：子之歌诗，何故若是？曰：吾思夫使我至此极者而弗得也。父母岂欲吾贫哉？天无私覆，地无私载，天地岂私贫我哉？求其为之者而不得也。然而至此极者，命也夫。子桑为霖雨所病而糊口无资，安于贫而至于命，亦士之常耳，何足挂仙翁之齿颊哉？不知句句皆寓言也，即孟子之所谓言近而指远也。玄门颠倒坎离，水自下而上，为水火既济，天地不能贫我，故无病。今霖雨10日，水自上而下，为水火未济。况10乃地数，见其一身皆纯阴也，安得不病？天地为人之大父母，天乎人乎二语，见天定胜人，此凡夫也。人定亦能胜天，则仙佛也。天地无私覆载，岂私贫我？隐隐见人之自取其贫，要人寻出吾身自有不贫者在。人身首为乾而腹为坤，凡人不 02P068B知发杀机，不能天地反覆，为天地否，精神耗尽，至于贫极而听之司命。求其为之者而不得，要人做下德有为之功夫，不可不为王子去求仙也。然而至此极者，要人知物极必反之理，观天之道，执天之行，命始由我不由天矣。盖玄门颠倒乾坤为地天泰，天不能使之灾，地不能使之贫，则司命不能制，此之谓大宗师，而人胡不宗师之也？复圭子曰：凡学道者，非有知不能入道，非无知不能得道。道之大原出于天，天者天性也，着一毫人力不得。有知可以人力为而全性，不知不可以人力与而养性，勿忘勿助是也。故必有真人而后有真知。古之真人，不侮寡，不畏强御，不传非人。不得其人，虽过去而不悔；苟得其人，未尝自私其所得。人知其登高不栗，入水火不热不寒，而不知其知全者真也，已超于地水火风四大假合之上矣。谓之寝不梦，觉无忧，食02P069A 不甘，犹其小也。真人之功夫全在踵息二字，其息深深，直自涌泉穴起，与凡人之息以喉，嗜欲深而天机浅者异矣。生乃造化之出者机始也，故不知悦；死乃造化之入者机终也，亦不知恶。非无心之寒暑与四时流通、万物合宜者不能也。若而人也，杀之而人不任怨，生之而人不任德，所由殆与狐不偕诸贤适人之适而不自适其适者又异矣。吾见其不比不屈，不坚不华，似喜似悦，似张似晦，阳为无知之力，人生为有门之正蛇，体无刃之锋，振无翮之翼，乘天之时，循人之德，惟守此一而已，一可以一不一。惜神胜于惜生，死心急于死君。尧桀不分，非誉两忘，以善生之术为善死之道。藏舟藏山藏 02P069B 天下，犹有所遁；藏神于形，无负可施，无往可适。欲形神相守而长存者，其谁耶？惟是有自本自根之道在，鬼神不得不灵，天地不得不生，高深莫与并，久老莫与京。帝不得不可以为帝，日月星斗山川不得不可以为日月星斗山川，仙真圣贤不得不可以为仙真圣贤。卜梁倚有圣人之才，才与财通，有财无法，安能得道？女偊有圣人之道，告乎有圣人之才者，其于得道亦易矣。3、7、9皆阳数也。3日而外天下，以出世为心也；7日而外物，无人相也；9日而外生，无我相也。渐外渐竟一朝豁然顿悟，为我独见而人不见也。视古今犹旦暮，死生犹瞬息，故能入于不死不生，此禅学之所宗也。吕祖云：人 02P070A 能以生而杀生，未死而学死，则长生矣。其杀生者不死，生生者不生之谓乎？有将迎成毁者，有宁不宁；无将迎成毁，则无宁不宁，故其名为撄宁。静处炼气，闲处炼神，何尝不宁？撄宁也者，撄而后成，其为不死不生之人。闻诸副，丹经也。洛诵之而后见得彻，聂许之而后为需役，歌之咏之，皆文章也，而实性天也。玄冥为有气之始，受形之初也；参寥为无名之始，受性之初也，犹涉于有也。至闻之疑始，为无始之始，并有亦忘矣。目证禅师云：迷时须假三乘教，悟后方知一字无。即此旨。子祀四人以无为首，初也；以生为脊，中也；以死为尻，卒也。化左臂以求时夜，化右臂以求鸮炙，化尻为轮，化神为马，安 02P070B 时处顺，其悬自解，敢与造物争衡哉？俄而有哭泣子来之将死者，不知阴阳陶铸，鼠肝虫臂，惟其所化，东西南北，任其所命。人不敢违父母，岂敢悍阴阳乎？若金之在冶而跃冶，人之在形而其人，皆不祥也。有能识天地造化为大炉冶者，必能悟生死之大梦觉也。子桑户三人以无心无为而友，视死为反真，歌尸为礼意，游方之外与游方之内者不相及。谓生为附赘悬疣，则生亦累人；以死为决溃，则死亦非苦矣。若而人者，视身为假合，肝胆耳目非吾有，又恶肯有世俗之有哉？子贡问夫子何方之依，不知鱼在水而忘水，人在道而忘道。天下有畸人之人，而后有侔天之人；有天之小人，而后有02P071A 人之君子。颜回怪孟孙才居丧不戚，不知其犹以哭泣为烦，而思以简之。视生死为先后之序，化不化为一定之理，生可损而心不可损，形未死而情不可不死，则梦鱼梦鸟，厉天没渊，莫知其情之变也。是也，亦犹造适不及笑，而人不知其适；献笑不及排，而人不知其所以笑。凡属于人者为安排，安排一去，天然乃见，而神游于寥天一，即疑始也，大宗师也。失道德而后仁，失仁而后义，则仁义非天然也，故曰既黥汝以仁义。有仁义斯有是非，则是非亦强名也，故曰劓汝以是非。惟有炉锤者，然后形骸意气之事皆化而为乌有。上义不义，至仁不仁，大老不老，极巧不巧，吾与若神游而已。因有仁义之 02P071B 黥，所以回曰忘仁义，而黥息矣；因有是非之劓，所以回曰忘礼乐，而劓补矣。已而曰坐忘，堕肢体，黜聪明，即易之艮其背，不获其身也；离形去知，同于大通，即易之行其庭，不见其人也。举子桑为霖雨所病，子舆裹饭而往，见与气满不思食而食丹者异；举天无私覆，地无私载，见与圣人外其身而身存，无私故能成其私者异；举其至此极者命也，见与手握乾坤、口吞日月者异。大宗师即人之元神也，人人有之而人人不知宗师之，故仙翁多方为人指点之耳。02P072A。内篇应帝王第七。帝王，治人者也，亦得人矣，而必出于非人，如壶子之无寿者相，然后可保其混沌，而为帝王合应之道也。啮（音消）缺问于王倪，四问而四不知。此知字乃人之知识，分别凿混沌、散太朴事也，故王倪四以不知答之。啮缺因跃而大喜，此知乃大道之所忌，因其不知，有悟而喜。行以告蒲衣子。即被衣，王倪之师也。蒲衣子曰：而乃今知之乎？有虞氏不及泰氏。古之帝人。有虞氏其犹藏仁以要人，怀仁以结人之心，亦得人矣，而未始出于非人。非人，天也，不出于天，则非自然无为可知。泰氏其卧徐徐，行徐貌；其觉于于，自得貌。一以己为马，一以己为牛。不辨是非，即老氏呼马亦马、呼牛亦牛之意，斯可谓出于非人之域。其知情信，其德甚真，而未始入于非人。有人有非人，樊然殽乱。泰氏之知情信而不疑，德真而不伪，恶知不仁之为否而入于非人乎？唐荆川曰：言舜犹有意，尚出于人道而非天道；未始入于非人，泰氏之于天道不期 02P072B而合也。褚伯秀曰：真知无知，是以能无不知。帝王之道，尤宜忘知以任物，使聪者代听，明者代视，知者代谋，勇者代捍。吾则端拱无为，道合乎天而人自归之。此应帝王之第一义也。肩吾见狂接舆，狂接舆曰：日中始（人名）何以语汝？肩吾曰：告我君人者以己出经，经纶天下之大经也。式义度人，以义为程式，以法为尺度。孰敢不听而化诸？狂接舆曰：是欺德也。离性已远，以治物则物失其真也。其于治天下也，犹涉海凿河而使蚊负山也。夫圣人之治也，治外乎？正而后行，确乎能其事者而已矣。圣人治外乎？治内乎？治内者，治之以不治。正谓正性，求诸己也；而后行，则加诸人矣。为治不过确乎尽性命之能事，不强人以所不能也。且鸟高飞以避矰（音息）弋之害，鼷（音息）鼠深穴乎神丘之下以避熏凿之患，而曾二虫之无知！夫鸟鼠二虫尚知高飞深穴以全性命，曾谓斯民之不若，而必作为经式义度以拂乱其常性，使百姓有避患之心，天下安得而治乎？天根（人名）游于殷阳，殷山之阳。02P073A。至蓼（音了）水之上，适遭无名人而问焉，曰：请问为天下。无名人曰：去！汝鄙人也，何问之不豫也！使我不乐。予方将与造物者为人，造物生人，我因人以治人。厌则又乘夫莽之鸟，以出六极之外，而游无何有之乡，以处圹埌（音浪）之野。汝又何帠（音意）以治天下感予之心为？厌，不屑也，不屑游人世，思以出世。乘莽出六极，凌虚御空超阴阳也；游何有处圹埌，造道域也。也。心厌在已，出入无际，岂肯以天下为事？汝又何帠以治天下感其心为？又复问。无名人曰：汝游心于淡，合气于漠，顺物自然而无容私焉，而天下治矣。游心于淡，常清静也；合气于漠，无声臭也。不见作为而无容私，此上古之治也。阳子居，人名，见老聃曰：有人于此，向疾，敏于趣道，强梁，勇于力行，物彻，知周物情，疏明，疏通明达，学道不勌，音倦。如是者，可比明王乎？比，犹及也。老聃曰：是于圣人也，胥易，胥徒之更番直事者，技系，工技之居肆系业者，劳 02P073B形怵心者也。若人适人之适，而不能自适其适。勤于学道而不自适，亦此类耳。且也虎豹之文来田，以皮之文致人之田猎；猨，音猿，狙之便，执斄，音狸，之狗来藉。猿狙斄狗，皆以有用而致藉系。如是者，可比明王乎？则夫劳形怵心而为天下用者，亦强梁疏明之所自取也。阳子居蹴然，易容之貌，曰：敢问明王之治。老聃曰：明王之治，功盖天下而似不自己，化贷，施也，万物而民弗恃，有莫举名，有高今古之名而莫可举，使物自喜，化国之民日以舒，立乎不测，所存者神，而游于无有者也。不测、无有，只是个无为自然矣。郑有神巫曰季咸，善相者，知人之死生存亡、祸福寿夭，期以月旬日，若神。郑人见之，皆弃而走，畏其言验。列子见之而心醉，心服其能，归，以告壶子曰：始吾以夫子之道为至矣，则又有至焉者矣。壶子曰：吾与汝既其文，既，尽也，尽其外也，未既其实，未尽其内，而固得道与？与，音余。庄 02P074A子论应帝王而言此者，夫帝王之应世，惟寂然不动，故感而遂通。若弊弊焉以天下为事，则人得而相之矣。众雌而无雄，而又奚卵焉？卵胎于雌而朕于雄，无雄之卵不可抱，又奚以卵为？兆呈于色而生于心，无心则无兆。而，汝也，以道与世亢，必信，夫故使人得而相汝。汝未怀道，则有心，有心而亢张于外，以取信于世，故人可得而相之。尝试与来，以予示之。明日，列子与之见壶子。出而谓列子曰：嘻！子之先生死矣，弗活矣，不以旬数矣。吾见怪焉，见湿灰焉。如灰已湿而火已灭。列子入，泣涕沾襟以告壶子。壶子曰：向吾示之以地文，将生机萌于九地之下，萌乎不震不正，是殆见吾杜德机也。萌，芽也；震，动也；正，定也。曰萌则似生，不动又似死，故曰不正。杜者，闭也。德机即生意也。尝又与来。明日，又与之见壶子。出而谓列子曰：幸矣！子之先生遇我也，有瘳矣，瘳，愈也，全然有生矣。吾见其杜权矣。权，动也，即权衡之权，杜闭中动机已露。列02P074B 子入，以告壶子。壶子曰：向吾示之以天壤。先不曰地壤而曰地文，此不曰天文而曰天壤，用字之奇处。游心于虚空也。名实不入，而机发于踵。是殆见吾善者机也。诸无所有，故名实不入，只有一段生机自踵而发。踵，即真人之息以踵之踵，人之涌泉穴也。善机即生机，犹言好机括也。尝又与来。明日，又与之见壶子。出而谓列子曰：子之先生不齐，动静不定，吾无得而相焉。试齐，且复相之。列子入，以告壶子。壶子曰：吾乡示之以太冲莫胜，是殆见吾衡气机也。吕吉甫曰：地文则阴胜阳，天壤则阳胜阴，太冲之气莫之胜而不一，是以疑其不齐。莫胜则平，犹平衡，故谓衡气机也。太冲莫胜与天壤、地文，皆是观名。鲵，音倪，桓之审为渊。鲵，鱼也；桓，盘桓也；审，处也；渊，静深不测也。鲵鱼盘桓之处，乃静中微动，喻天壤善者机。止水之审为渊。止水全然不动，喻地文杜德机。流水之审为渊。水且流且止，正得其平，有衡之意，喻太冲莫胜衡气机。渊有九名，此处三焉。机发于踵，是鲵桓也；不震不正，是止水也；不齐，是流02P075A。水也，故曰此处三焉。言方示其三，犹未尽其妙也。尝又与来。明日，又与之见壶子。立未定，自失而走。壶子曰：追之。列子追之不及，反以报壶子曰：已灭矣，已失矣，吾弗及矣。壶子曰：乡吾示之以未始出吾宗。宗即禅家之本性，道家之元神。未始出者，凝聚那点阳神，下藏于气穴之内，即深根宁极是也。季咸以其心而相人之心，我无心，则彼所心相者亦不能独立，故自失而走。吾与之虚而委，音威，佗，音陀，不知其谁何。不惟杜机不动，并机亦无，顺化自然，委委蛇蛇，不可名状。因以为弟，音颓，靡，因以为波流，故逃也。其止也，因以为弟靡，则莫知其为靡也；其动也，因以为波流，则莫知其为流也。求我于动止之间，皆不可得，此其所以逃也。季咸见其尸居而坐忘，即谓之将死；见其神动而天随，即谓之有生。诚能应不以心而理自玄符，与化升降而以世为量，然后足为物主而顺时无极，故非相者所可测耳。此应帝王之大意也。然后列子自以为未始学而归，3年不出。以下直指学问真诀。为其妻爨，音窜，食，音饲，豕如食，音饲，人。于02P075B。事无与亲，雕琢复朴，块然独以其形立。纷而封哉，一以是终。为其妻爨，不知有妻；食豕如食人，不知有物；于事无与亲，不知有人事也。雕琢复朴，即已雕已琢，复归于朴也。块然独以其形立，无情无为之貌。纷而封哉，不知纷而有封畛也。一以是终，终身以此为常也。无为名尸，无为谋府，无为事任，无为知主。尸者，名之主，吾韬其光，无为名尸；集思广益，所以聚谋，吾黜其聪，无为谋府；激浊扬清，所以任事，吾同其尘，无为事任也；为学日益，所以求知，吾示以地文，无为知主也。学道人必先有此四无，而后可以入道，最为吃紧。体尽无穷，而游无朕，尽其所受乎天，而无见得，亦虚而已。凡人以形骸为体，故体有穷而游有朕；至人以精神为体，故体无穷而游无朕。尽其所受于天而无一亏损，所见所得不为不多矣，而彼不自以为见得也。亦虚而已，即颜子之实若虚也。至人之用心若镜，不将不迎，应而不藏，故能胜物而不伤。郭象曰：若镜者，鉴物而无情也。不将不迎不藏，来即应，去即止也。物来即鉴，鉴不以心，故虽天下之广，而无神之虑。临即定观经以有为为应迹，以无为为真宅之意。南海02P076A之帝为儵，音叔，北海之帝为忽，中央之帝为混沌。儵与忽时相与遇于混沌之地，混沌待之甚善。儵与忽谋报混沌之德，曰：人皆有七窍以视听食息，此独无有，尝试凿之。日凿一窍，七日而混沌死。陆西星曰：南海之帝，火德也；北海之帝，水德也；中央之帝，土德也。水能流，火能焰，故名之曰儵日忽；是冲气，故名之曰混沌。此个寓言，却是人身中法象。五行四象全入中宫，故中央之帝待之甚善。为二帝者，曰宜收听返观，和合混融，方为报德。奈何以声色香味报之，日凿一窍，使人视听食息，七窍开而混沌死乎？此个混沌，人人有之，自形生神发之后，知诱物化，因六根而染六尘，因六尘而起六识，于是逐妄迷真，去道日远矣。复圭子曰：此章大旨，目老氏王法天，天法道，道法自然来，喻今之帝王合应亦如此也。盖啮缺问于王倪治天下之道，四问而四不知，含有不识不知、顺帝之则意，乌知不知之非知02P076B耶？谓有虞氏为藏仁以要人，而未始出于非人。其泰氏之卧徐徐而觉于于乎？想此有道气象，举止自如，梦觉皆真，浑然一天也，而犹未始入于非人者，何哉？至道忘道，故君人者经可以出，义可以式，度可以裁，欲任此以化人，而未必能化化也。狂接舆之所谓欺德是已，何异于涉海凿河而使蚊负山乎？闻圣王之治，形端影端，令人各正其性命，未闻其知出于鸟鼠二虫避害之下也。犹未也，不观无名人身在造物之内，神游六极之外，谓之出有入无也亦可，谓之处圹埌之野也亦可。不以天下为事者，而强问以治天下之道。彼谓调天下之人，而先调意以游心于淡，合气于漠，而已治矣；顺物自然02P077A而无容私焉，而天下治矣。犹未也。阳子居以向疾强梁、物彻疏明者为学道不倦，而比明王。不知自圣人视之，不啻如胥易技系之劳苦也，亦犹虎豹之文而来田，执之狗而来藉，均之不能自适其适者也。有道于此，功高天下而已不居，化贷万物而民不恃，不惟难名，亦难测，不惟无欲，亦无迹。老氏之所谓明王，何容易哉？郑有神巫，能知人之死生祸福者。知无雄之卵，虽众雌不能抱也；知锋颖在外，虽力笃亦窥测也，特皮相耳。不知壶子能自为死生，不听造物为死生。故季咸一见壶子而以为死矣，岂知壶子将生意藏之于地文，不震不定，自杜其德机耳。再见壶子而以为有瘳矣，岂知壶子将02P077B生意升之于天壤，机发于踵息，现其善机乎？三见壶子而以为颜色不齐，无可相焉。岂知壶子示之以太冲莫胜，不动不静，为衡气机也。壶子之道，其有渊源乎？机发于踵为鲵桓之渊，不震不正为止水之渊，气色不齐为流水之渊。壶子之九渊，即渊泉而时出之渊，仅露其三，未罄其中藏也。四见壶子，望之而反走，岂知壶子示之以未始出吾宗。宗也者，在道为太虚，在天为斗杓，在儒为一贯，在玄为真主人翁，在释为本来面目。未始出，则深根宁极，变化莫测，相者将何处着眼乎？故不得不逃。列子于是见所见而来，学其学而归，杜门不出者已3年矣。为其妻爨，食豕如食人，忘物我也；于事无亲，太 02P078A 朴以复，至玄同也。无为名尸，名自去；无为谋府，谋不及；无为事任，事见解；无为知主，知浑忘。体无穷而游无朕，浑然一实若虚之至人也。至虚莫如镜，物来而不着，物去而不留，任其自来自去而我不伤，至人其庶几乎！南帝识主，火德也，火能明亦能燥，故名倏。北帝情君，水德也，水能泽亦能流，故名忽。中央黄帝正位居体，土德也，旺于四季，火得之则熄，水得之则止，故其名为混沌。人身之水火会合于中宫之土，故曰甚善。报德之法，无过于虚静恬淡寂寞无为而已，奈何投之以声色臭味，日凿一窍，未免魂漏于眼，魄漏于鼻，神漏于口，精漏于耳，意漏于四肢孔窍。凿至7日，元神丧而识神用事，一 02P078B 身皆纯阴也，故混沌死矣。不知复卦之阳以7日而来复，大修行人乘此7日之后，眼不视而魂在肝，耳不闻而精在肾，舌不声而神在心，鼻不香而魄在肺，四肢不动而意在脾，则五气朝元矣。此之谓报混沌之德。 Creative Commons License. C Kanseki Repository. All content created by us is licensed under a CC BY-SA license.http://www.kanripo.org/text/KR5i0036/003#text 南华真经注疏。 GitHub. Catalog. More. Contact. Login. KR5i0036 南华真经注疏。 Master. Versions. 重刊道藏辑要。道藏辑要电子版。原版道藏辑要。 Contents. 1、2、3、4、5。03P001A。重椠道藏辑要，南华真经。周漆园吏庄周著，海阳复圭子程以宁注疏。外篇骈拇第八。道有内则有外，内篇有题目，外篇各以首句摘二字为题，先言外而后及内，故曰外篇，所以发泄内篇未尽之旨也。骈拇一篇，谓凡有增灭造作，无论善恶，皆失本然之正也，通篇一意。骈，连合也；拇，音某，足大指连二指；枝指，手左右多生一指，名曰枝指；出乎性哉，生而有之；而侈，多也；于德，非人所同得者，故曰侈。附赘，余肉；县，音悬；疣，音尤，瘿瘤也；出乎形哉，生于有形之后；而侈于性，比于初生则为剩矣，故亦曰侈。多方，多端也；乎仁义而用之者，列于五藏哉，五性感动，列于五藏，以配五行；而非道德之正也。即骈枝附县者，皆为无用之物，喻仁03P001B义多用者，皆非道德之正。设仁义之教，以治五藏之情，犹削骈枝赘疣也，既伤自然之理，更益其疾矣。是故骈于足者，连无用之肉也；枝于手者，树无用之指也；多方骈枝于五藏之情者，淫，过也；僻，偏也；于仁义之行，而多方于聪明之用也。以大道观仁义，等于骈枝，均一无用。是故骈于明者，乱五色，淫文章，青黄黼，白与黑；黻，黑与青；之煌煌非乎？以骈明为非。而离朱是巳，黄帝时人，百步见秋毫，用明之人则以为是。多于聪者，乱五声，淫六律，金石竹黄钟大吕之声非乎？以多聪为非。而师旷是巳，晋乐师，用聪之人则以为是。临离朱、师旷，自以为审音辨色为聪明之尽，而不知大道之极，昏昏默默，何有声音，何有色相？是以善体道者，返视收听，丧耳忘目，敛其聪明于不用，而复归于朴。枝于仁者，擢，音浊，拔也；德塞性以收名声，谓拔擢德行，茅塞性真，以收取美誉；使天下簧鼓以奉不及之法，不及者，难及也；法，礼法也；言使天下同声附和，如笙鼓簧，以奉此难及之03P002A法；非乎？以枝仁为非。而曾史是已，曾参、史鱼二子，忠孝之盛，亦以枝仁为是。骈于辩者，累瓦，滑稽如累瓦；结绳，佶屈如结绳；窜句，点窜古人章句以自证；游心于坚白同异之闲，强辩之名，求以自异；而敝跬，敝，疲也；跬，音亏，半步；言解者之劳，如疲敝者半步而行；誉无用之言非乎？言终其身劳于辩驳，以此无用之言互相推誉为非。而杨朱翟是已，以骈辩为是。故此皆多骈旁枝，犹言余剩也；之道，非天下之至正也。吕吉甫曰：道在不言，则辩非道也。瓦贵鳞比而累之，绳贵条直而结之，句所以通其读而窜藏之，心贵乎虚而游于坚白同异之闲，敝行跬立以誉无用之言，如累瓦结绳然者，此杨所以骈于辩也。凡此皆非天下之至正也。彼正正者，不失其性命之情。正正，即易经各正性命之正，自然而然之意。今之骈枝于仁义者，自谓正道，而不知既曰骈矣，枝矣，非正正也。彼正正者，独全其所受于天之实理，故曰不失其性命之情，情之言实也。故合者不为骈，不以枝为正，则不以合为骈；而枝者不为跂，音其；不以合为正，则不以枝为跂。长者不为有余，不以短为03P002B正，则不以长为有余；短者不为不足，不以长为正，则不以短为不足。陆西星曰：性命之情，浑然天成，随赋各足。无所谓合也，故合之而不为骈；无所谓枝也，故枝之而不为跂；无所谓长与短也，故长者不见其有余，短者不见其不足。是故凫胫虽短，续之则忧；鹤胫虽长，断之则悲。故性长非所断，性短非所续，无所去忧也。顺性命之情者，各适其适，无所去忧也。意，音医；仁义其非人情乎！彼仁义何其多忧也！多忧，谓畏天命、悲人穷之类。行仁义而多忧，则与断鹤续凫者无以异矣。且夫骈于拇者，决，断也；之则泣；枝于手者，龁，音核，齿断也；之则啼。二者或有余（枝者）于数，或不足（骈者）于数，其于忧一也。有余不足，便有增减；无心无增减，则无余不足矣。今世之仁人，蒿目（心有忧劳，不欲瞠视，故半闭其目，其睫茸如蒿，故曰蒿目）而忧世之患；不仁之人，决性命之情而饕（音叨，贪财曰饕）贵富。言善恶虽殊，其忧一也。故意（音噫）仁义其非人情乎？自三代以下者，天 03P003A 下何其嚣嚣也（音萧，喧杂之意）？言三代而后忧仁义者之多也。且夫待钩绳规矩而正者，是削其性也；待绳约胶漆而固者，是侵其德也。屈折礼乐（屈折肢体以为礼乐之文），呴（音吁）俞仁义（呴俞颜色以为仁义之貌），以慰天下之心者，此失其常然也。犹固然，即自然之理，正正者也。呴俞者，妪抚之意。天下有常然。常然者，常然者，常常如此，即道德也。此道能曲能直，能圆能方，能固能束，尽古尽今，日囿于其中而不知也。曲者不以钩，直者不以绳，圆者不以规，方者不以矩，附离（音丽）不以胶漆，约束不以纆（音，索之两股者为纆）索。故天下诱然皆生而不知其所以生，同焉皆得而不知其所以得。诱然皆生，生其形也，而不知其所以生者，常然生之也；同焉皆得，得其性也，而不知其所以得者，常然得之也。故古今不二，不可亏也。亏则削性侵德矣。则仁义又奚连连如胶漆纆索而游乎道德之间为哉？使天下惑也！不二是一 03P003B 也。不可亏则不可减矣，不可减则不可增矣。焉有不减不增不亏，而可连续仁义以游之哉？只足以惑人矣。夫小惑易方（不知东西南北），大惑易性（矜尚仁义，变其常性，此大惑也）。何以知其然邪？自虞氏招仁义以挠（乱也）天下也，天下莫不奔命于仁义，是非以仁义易其性与（音余）？易方不过以东为西，易性则以无为有。人生而静，招仁义以挠之，是以仁义易其性也。故尝试论之：自三代以下者，天下莫不以物易其性也。天下为仁义而易其性，圣人为易天下而自易其性，故三代以下未有不为外道易性者。小人则以身殉利，是以利易性；士则以身殉名，是以名易性；大夫则以身殉家，是以家易性；圣人则以身殉天下，是以天下易性。故此数子者，事业不同，名声异号，其于伤性以身为殉，一也。起一殉心，便是伤性的根蒂。臧与谷二人相与牧羊而俱亡其羊。问臧奚事，则挟筴（音策，执卷也）读书；问谷奚事，则博塞以游（投琼曰博，不投 03P004A 曰塞，琼犹今骰子）。二人者，事业不同，其于亡羊均也。制字者以羊从言为善，羊从大为美，诚有取尔也。故庄子以亡羊为大道之喻。伯夷死名于首阳之下，盗跖死利于东陵之上。二人者，所死不同，其于残生伤性均也。奚必伯夷之是而盗跖之非乎？人性上不可一物，伯夷只为于性分上了个为善念头，不能强其志也；盗跖死利，盖不能强其骨也。天下尽殉（杀身以从曰殉）也。彼其所殉仁义也，则俗谓之君子；其所殉货财也，则俗谓之小人。其殉一也，则有君子焉，有小人焉。若其残生损性，则盗跖亦伯夷已，又恶取君子小人于其间哉！齐伯夷于盗跖，非夷可贬也，所以哀夷之身残而性伤也；进盗跖于伯夷，非跖可褒也，所以反已残之生、已损之性，而圣狂同境也。然则读南华者，可不访仙师道友，而求所以全生保性乎哉？且夫属，音烛，附着也，其性乎仁义者，虽通如曾史，非吾所谓臧，善也，也；属其性于五味，虽通03P004B。如俞儿，黄帝时人，及易牙能辨淄渑之水，非吾所谓臧也；属其性乎五声，虽通如师旷，非吾所谓聪也；属其性乎五色，虽通如离朱，非吾所谓明也。吾所谓臧，非仁义修行之谓也，臧于其德，浑然天成，一而不分，而已矣。吾所谓，称也，臧者，非所谓称述仁义之谓也，任其性命之情而已矣。不徇外物以丧真。吾所谓聪者，非谓其闻彼也，闻彼谓闻声，自闻而已矣。自闻谓闻性。吾所谓明者，非谓其见彼也，自见而已矣。夫不自见而见彼，不自得而得彼者，是得人之得而不自得其得者也。得彼，得外物；自得谓得性命之情。适人之适而不自适其适者也。适人谓巧干涉世以悦人，自适谓心旷神怡，何所往而不自得也。夫适人之适而不自适其适，虽盗跖与伯夷，是同为淫僻也。禅家狂犬逐块，幻花又生幻果，即是这个彼字；儒家默识默成，不言而喻，即是这个。03P005A。自得自适。淫者，浸淫太过之意；僻者，颇僻一偏之意。余愧乎道德，庄老深得太上之道德，而曰愧乎道德者，大道不道，大德不德也。是以上不敢为仁义之操，仁义既为道德之骈枝附悬，故曰上不敢为仁义之操，而下不敢为淫僻之行也。此淫僻只是太过一偏之谓，凡见彼、得彼、适彼，皆淫僻也，皆庄老之所不敢为也。其所为者何在乎？反听之谓聪，内视之谓明，惟知保全吾性命而已矣，安往而不自适也。复圭子曰：此章以道德为主宰，性命为本体，不增不减为面目，仁义为骈拇枝指，附赘县疣。何也？大道废而后有仁义，仁义之盛，乃道德之漓也。吾欲屏仁义以还道德，故必闭离朱之目，而后人不伤于明矣；塞师旷之耳，而后人不伤于聪矣；杜曾史之行，而后人完其道德在我，皆古之至矣；闭杨之口，而后人游于玄同。太白若辱，盛德若不足，以比正正者不 03P005B 失其性命之情，谈何容易哉？正正即的端也。悟真篇云：学仙须要学天仙，惟有金丹最的端。乃全性保命之术，舍金丹而求长生，皆旁门也，非正正也，安能不失其性命之情哉？惟此正正之道，可合而不可为骈，可枝而不可为跂，可长可短，无不足，恶用续？无有余，恶用断？行仁义而多忧，似与断鹤胫续凫胫者类矣。三代以下，谓削其性而欲去钩绳规矩，谓侵其德而欲去绳约胶漆，势既有所不能；谓失其常然而欲黜礼乐、弃仁义，夫人未必信。丹经云：人之死日为无常。故常然者，长生也，即金丹也。此物可曲可直，可圆可方，可固可束。此物可以生人，而人不知其生从何来；此物人皆可得，而人不知03P006A 其得于何得。故古今不二者，一也，一即金丹也，纯阳也，不可亏也。稍有亏损，则非不二矣。小惑者，人犹可易一方术以指其迷而复其性；若大惑者，终身不解，语之以金丹之大道，必不见信，并其常然之性而易之矣，安能不失哉？真人尊身法性，忘利忘名忘家忘天下，故不失其常然。若夫人存一殉之之心，虽殉利殉名殉家殉天下，所殉不同，而伤性则同。犹之读书与博塞不同，而亡羊一也；死名死利不同，而以语之残生伤性一也。夫曾史与俞儿以仁义五味为嘉臧，师旷与离朱以声色为聪明，岂知真人自有真臧，不在仁义五味，而在德与性命；真聪真明，不在闻彼见彼，而在自闻自见。何也？自03P006B闻自见者，反听内视。金丹虽自外来，乃离宫真阳走入坎宫，故真人借彼先天之母气，以伏吾身之子气，是得我之得，而非得人之得。金丹一得，羽翰自生，可以朝游北海暮苍梧，是自适其适也。视见彼得彼适彼者，总之得人之得，适人之适，而不能自得其得，自适其适也。故上不敢为仁义之操，惧为骈枝附县也；下不敢为淫僻之行，惧与死名死利者同归于尽也。君子曰：失道德而后有仁义，无仁义则必有淫僻。庄老虽不以道德自居，不知仁义与淫僻对，既不敢为仁义，则必淫僻矣；又不敢为淫僻，必为仁义矣。未有不仁义不淫僻而中立者。庄老显然居道德之中，而不失其性命之正。俯视世03P007A有拘拘以为仁义者，陋亦甚矣。03P007B，03P008A。外篇马蹄第九。此以用智治马而马失其常性，以起用仁义以治民，而开民争利之端，反失其常性。马，蹄可以践霜雪，毛可以御风寒，龁，音纥，草饮水，翘足而陆，马立时每有一蹄跂立者，此马之真性也。虽有义台路寝，即王者之宫室，无所用之。此喻人适真性，不慕显荣。及至伯乐，曰：我善治马。伯乐，天星名，主天马，孙阳善御马，故以名之。烧之，剔之，刻之，雒，音洛，之。烧以铁，剔刻以刀，雒以火印，治蹄及马腿者。连之以羁，音机，馽，音执。络首曰羁，络足曰馽。编之以皂，音造，栈，槽枥也，众马列于其间。马之死者十二三矣。饥之，渴之，驰之，骤之，整之，齐之，排布齐列。前有橛，马衔马缨之患，而后有鞭筴，音策，之威，而马之死者巳过半矣。此喻人慕显荣，便失真性。夫天下之物，性有常然，自适其适者，可以养生，可以尽年。有意治之，则不治矣。治之为善，斯不善也。陶者，烧窑者，曰：我善治03P008B埴，砖瓦之坯。圆者中规，方者中矩。匠人，木匠，曰：我善治木，曲者中钩，直者应绳。夫埴木之性，岂欲中规矩钩绳哉？然且世世称之曰：伯乐善治马，而陶匠善治埴木。此亦治天下者之过也。夫埴之就规矩，与木之就钩绳，皆非本性。是惟土木无知，使其有知，必以揉埏刻削为戕贼矣。度之马性，亦犹是也。而世犹称之曰：伯乐善治马，陶匠善治埴木。亦犹治天下者以伤民性，而反谓之善治也。吾意善治天下者不然。彼民有常性，织而衣，耕而食，是谓同德。同得于天。一而不党，均齐专一，靡所偏倚。命曰天放。旷荡自适于天然之中，即天行、天钧、天游之类。故至德之世，其行填填，音田，质而重也。其视颠颠，庄而宁也。当是时也，山无蹊隧，泽无舟梁，言水陆之路不通，喻无他歧也。万物群生，连属其乡，禽兽成群，草木遂长，群生咸若。是故禽兽可系羁而游，鸟鹊之巢可攀援而窥，人物两忘。夫至德之世，国与禽兽居，03P009A，族与万物并，恶乎知君子小人哉？同乎无知，其德不离。知识开则道德离。同乎无欲，是谓素朴。情欲深则文饰繁。素朴而民性得矣。无知素朴便是常性，故曰得。及至圣人，蹩，音撇，躠，音谢，为仁，踶跂，音提企，蹩躠踶跂皆勉强不安之意，为义，而天下始疑矣。澶，音但，漫，犹汗漫也，流荡之意，为乐，摘僻，屈折奉持，为礼，而天下始分矣。疑且分则党而不一，不一则太朴散，故曰纯朴云云。故纯朴不残，孰为牺尊？白玉不毁，孰为圭璋？道德不废，安取仁义？性情不离，安用礼乐？五色不乱，孰为文采？五声不乱，孰应六律？夫残朴以为器，工匠之罪也；毁道德以为仁义，圣人之过也。此一段说得天花乱坠，令未闻道者应接不暇。自道眼视之，乃庄老追思上古之世，神游沕穆之风，太朴未雕，桴蒉而土鼓，污尊而杯饮，礼乐未兴，文采未著，牺尊圭璋何从来？五色五声何自至？其三皇之临莅乎？只有道德而无仁义。降及五帝，则不能不文明矣。文明之开，则圣人毁道德以为03P009B 仁义之过，斯有为牺尊以下六者之事，而技巧不可胜穷矣。以上皆是用人力非自然之喻。工罪圣过，总结上文。下复即马以喻而申言之。夫马，陆居则食草饮水，喜则交颈相靡，相摩擦也，怒则分背相踶，马之相踶必以足向后，故分背。马知已此矣。夫加之以衡扼，衡，辕前横木，缚轭者也，扼，加马颈者也。齐之以月题，头上额镜如月者，而马知介倪，介音戛，倪音诣，介倪犹睥睨。闉扼，闉音因，曲也，曲颈扼拒，不受衔络。鸷，猛也，曼，突也，不受羁勒而相抵突也。诡衔，诈受其衔。窃辔，偷啮其辔。故马之知而能至盗者，伯乐之罪也。夫赫胥氏之时，民居不知所为，行不知所之，含哺而熙，鼓腹而游，民能已此矣。及至圣人，屈折礼乐以匡天下之形，悬跂，高揭张扬之貌，若马之翘足也，仁义以慰天下之心，而民乃始踶跂，各骋趋向之，若马之诡窃者，好知，争归于利，不可止也。好知争利便是死名死利之阶。此亦圣人之过也。一句收煞，全文三个过字03P010A相叫应。复圭子曰：民与马虽殊性也，牧民与牧马不殊道也。故世有伯乐，只可言知马，而不可言善治马。吾观其烧剔刻雒羁絷皂栈之制多，而马有二三之死；饥渴驰骤整齐鞭策之威备，而马有过半之死。何以异于陶者夸其善治埴而圆中规方中矩乎？何以异于匠人夸其善治木而曲中钩直应绳乎？不知加之以规矩钩绳，而埴木之性亦已离矣。今之治民者法網密而趨避巧，反自謂善治，不知其斲民性也實多。故善治者知織衣耕食，民之常性也。一而不黨，天之所放也。遐思至德之世，民有填填之行，顛顛之視，而山無蹊隧之跡，澤無舟03P010B梁之通，故禽獸得以成群，草木得以遂長。禽獸可係羈而遊，物不為人害也；鳥鵲可攀援而窺，人不為物害也。人可與禽獸雜居，族可與萬物並處。天下盡君子也，惡知有君子？天下無小人也，惡知有小人？惟其無知，所以有德；同乎無欲，所以素樸。素樸而民性得矣。治天下者，至今法之可也。奈何聖人以仁義強天下，而天下之心始疑；以禮樂強天下，而天下之心始分。疑與分而太樸散矣，樸散則為器。夫人盡知犧尊珪璋之為宗廟光也，孰知殘純樸、毀白玉之為識者悼乎？人盡知仁義禮樂之為全民用也，孰知廢道德、離性情之為至人憂乎？人盡知文采六律之悅耳目也，孰知亂五色、淆五聲之03P011A為大雅傷乎？總之，無工匠則太樸不殘，無聖人則道德不毀。兩者皆譏，吾尤不能不為聖人過也。欲知聖人治人之過，與伯樂治馬之過，將無同乎？伯樂非不知食草飲水，馬之性也；非不知喜則交頸相靡，怒則分自相踶，馬之知也。然而有必以衡扼銜轡相加者，是其智知之巧，故不必服而求良，伯樂之罪也。此不可使聞於赫胥氏之時。其民何民也？居則忘知，行則忘形，含哺而熙，鼓腹而遊，此何等氣象也！禮樂未攖其心，仁義不感於懷，道德存而民性全也。及至後世聖人，有禮樂以正其身，而祗益其民之好智；有仁義以安其心，而祗益其民之爭利。智識多則瓦解之象著，利風競斯土崩之禍成。03P011B。回視至德之世，聖人固功之首而實罪之魁也。03P012A。外篇胠篋第10。通篇主意：以聖智治天下，便有盜聖智者；以仁義治天下，便有盜仁義者。不如兩忘而盜自不生，乃可還世道於淳龐。將為胠（音祛，開也，又云脅也，從篋之脅旁開而取物也）篋探（以手取物）囊發（亦開也）匱之盜而為守備，則必攝緘縢（纏之類），固扃（音炯，關鑰也）鐍（音決，鎖也），此世俗之所謂知也。本為鼠竊之備。然而巨盜至，則負匱揭（舉也）篋擔囊而趨，唯恐緘縢扃鐍之不固也。並竊而去，亦欲其固。然則鄉之所謂知者，今乃為大盜積者也。從旁說來。故嘗試論之，世俗所謂知者，有不為大盜積者乎？所謂聖者，有不為大盜守者乎？言世俗所謂聖知者有如此，真聖知者固不然也。何以知其然邪？昔者齊國鄰邑相望，雞犬之音相聞，網弋之所布，耒耨03P012B之所刺，方2000餘里。闔四境之內，所以立宗廟社稷，治邑屋州閭鄉曲者，何嘗不法聖人哉？然而田成子（齊大夫陳恒也）一旦殺齊君公而盜其國（割安邑以東至琅琊，自為封邑）。所盜者豈獨其國邪？並與其聖知之法而盜之。齊國私量大而公量小，田成以私量贷于民，而以公量入于己，是借圣智之法以济其窃国之私，即借圣智之心以为盗也。故田成子有乎盗贼之名，而身处尧舜之安。借圣人之法以济其盗贼之谋。小国不敢非，大国不敢诛，12世有齐国。自田敬仲至齐威王，凡12世。则是不乃窃齐国，并与其圣知之法，以守其盗贼之身乎？观齐田之窃国，盗跖之用智，皆圣人立法以招之。尝试论之，世俗之所谓至知者，有不为大盗积者乎？所谓至圣者，有不为大盗守者乎？加二至字，至知至圣，又深一步说。何以知其然邪？昔者龙逢斩，桀杀。比干剖，纣剖。苌03P013A弘胣，音耻，裂也。又云刳肠曰胣。周灵王贤臣。子胥靡，音糜。吴王夫差赐剑以死，烂之江中。故四子之贤而身不免乎戮。贤者不足以自恃，而窃圣道者或以自利。故跖之徒问于跖曰：盗亦有道乎？跖曰：何适而无有道邪？夫妄意室中之藏，圣也；入先，勇也；出后，义也；知可否，知也；分均，仁也。五者不备而能成大盗者，未之有也。为盗者必有五德，而后能服群盗。由是观之，善人不得圣人之道不立，跖不得圣人之道不行。天下之善人少而不善人多，则圣人之利天下也少而害天下也多。圣道不为害，盗贼用之则为害。故曰：唇竭则齿寒，鲁酒薄而邯郸围。楚伐鲁，以其酒薄也。梁伐赵，以鲁不得援也。圣人生而大盗起。掊击圣人，纵舍盗贼，而天下始治矣。泛言天下无圣人，则盗跖不识道而窃五德以为盗矣，非真为屏圣而容盗也。夫川竭而谷虚，丘夷而渊实。竭，涸也。夷，平也。郭象曰：竭川非03P013B以虚谷而谷虚，夷丘非以实渊而渊实。喻圣人之法不为盗设，而反为盗贼之资。圣人已死，则大盗不起，天下平而无故矣。止盗在去欲，不在彰圣智。圣生盗起，圣死盗止，只是说大盗能假法以济其私，凡欲利小人皆是也。圣人不死，大盗不止。虽重，复出也。圣人而治天下，则是重利，复有所资益。盗跖也。向秀云：圣人不死，言守故而不日新，牵名而不造实也。大盗不止，不亦宜乎？为之斗斛以量之，则并与斗斛而窃之。一法立便一奸生。以下皆所以明苟非其人，虽法无益。为之权衡以称之，则并与权衡而窃之。权，称锤；衡，称衡也。为之符玺，符音扶，符节也。又军符，古以竹为之，后人用铜，各留其半。玺音喜，天子印章。以信之，则并与符玺而窃之。为之仁义以矫之，则并与仁义而窃之。何以知其然邪？彼窃钩者诛。钩，腰带之钩金也。窃之小者，有司犹得以按法而加诛。窃国者为诸侯，窃之大者，人不得而诛，反得国而为诸侯。诸侯之门而仁义存焉，则是非窃仁义圣03P014A。知邪？既为诸侯，亦以仁义守之。故逐于大盗，大盗既窃法而得国，故人人逐此而为之。揭，昭揭也，明假此以图诸侯之国。诸侯，窃仁义并斗斛权衡符玺之利者，深遂其贪得之愿，虽有轩冕之赏弗能劝，斧钺之威弗能禁。盗以得失为利病，不以劝惩为荣辱，故难改其盗窃之心。此重利盗跖而使不可禁者，是乃圣人之过也。立法之过。故曰：鱼不可脱于渊，国之利器不可以示人。鱼失渊则为人获，利器明则为盗资，故不可示人。彼圣人者，天下之利器也，非所以明天下也。褚氏云：圣人当作圣知。盖圣人立法而使人窃法者，总是不该以利器示人也。但天下既知利器，又从而愚之，亦不能。故绝圣弃知，大盗乃止；擿，音掷，投弃之也，玉毁珠，小盗不起；焚符破玺，而民朴鄙；掊斗折衡，而民不争；殚，音丹，尽也，残天下之圣法，而民始可与论议。陆西星曰：此为天下遏绝乱源。绝圣弃知，绝仁弃义，本老子。又云：不贵难得之货，使民不为盗。殚残谓尽去也，尽去圣法，03P014B。则民反于素朴，故始可与论道。大抵此等说话，皆不可与局士道之。擢，取也，乱六律，铄，音灼，绝竽瑟，塞瞽旷之耳，而天下始人含其聪矣；灭文章，散五采，胶离朱之目，而天下始人含其明矣；毁绝钩绳而弃规矩，攦工倕之指，而天下始人有其巧矣。故曰大巧若拙。大巧若拙虽是承巧一边说来，其实有许多含蓄。削曾史之行，钳杨之口，攘弃仁义，而天下之德始玄同矣。同归于玄妙。彼人含其明，则天下不铄矣；铄，消散也，不见可欲而心不乱。人含其聪，则天下不累矣；不听是非而心不动。人含其知，则天下不惑矣；人含其德，则天下不僻矣。彼曾、史、杨、师旷、工倕、离朱者，皆外立其德，皆役心于外以立其德，而以爚乱天下者也。爚，音月，火光也，谓熏灼而挠乱之。此数人者自逞其巧，使天下悦而效之，未免失其故我，则彼为乱主矣。法之所无用也。若夫法之所用者，不过视止于见，耳止于03P015A闻，事止于能，智止于知，德止于得，安用立所不逮于性分之外，使天下奔驰而不能自反哉？子独不知至德之世乎？历引从古帝王皆无为而为者，言古者以见今之不然。昔者容成氏、大庭氏、伯皇氏、中央氏、栗陆氏、骊，音离，畜氏、轩辕氏、赫胥氏、尊卢氏、祝融氏、伏羲氏、神农氏，当是时也，民结绳而用之，甘其食，美其服，乐其俗，安其居，邻国相望，鸡狗之音相闻，民至老死而不相往来。自民结绳至此皆老子之言。若此之时，则至治已。今遂至使民延颈举踵曰：某所有贤者，赢，音盈，里也，负也，粮而趣，音趋，之。暗指孔孟，下及苏张。则内弃其亲而外去其主之事，足迹接乎诸侯之境，车轨结乎千里之外，则是上好知之过也。好知者，以智谋相尚也。上诚好知而无道，好知则非自然之道，故云无道，则天下大乱矣。高下相倾，长短相形，而天下日益多事矣。何以知其然邪？夫弓弩毕，03P015B，弋机变之知多，则鸟乱于上矣。钩，钓钩；饵，鱼饵；网，鱼网；笱，音苟，以竹取鱼，之知多，则鱼乱于水矣。削格，所以施网罗也；罗落，兔；罘，音浮，翻车网，之知多，则兽乱于泽矣。知诈渐毒，以知相诈，积渐成毒也。颉，即《诗》云飞而上曰颉；滑，滑即滑稽也；坚白，坚执以为白而辩之者；解垢，解散其纷，如垢之脱也；同异，合异为同，皆公孙龙之书，之变多，则俗惑于辩矣。故天下每每大乱，罪在于好知。故天下皆知求其所不知，务外以求异，而莫知求其所已知者，不知求其自然易晓者；皆知非其所不善，非指人也，而莫知非其所已善者，不知己之所是者亦非也。是以大乱，此正颉滑坚白解垢同异之生乱。故上悖，薄蚀，日月之明，下烁，崩竭，山川之精，中堕，毁隳，四时之施；喘耎，音软，微息而动之物，蜗牛之属，之虫，肖翘，飞扬之物，蝶蛾之属，之物，莫不失其性。甚矣夫，好知之乱天下也！自三代以下者是已。03P016A。试观三代而下，至于春秋战国，何等气象，安得不伤今而思古也？舍夫种种，不识不知，皆种种生来和洽之气象，之民，而悦夫役役，人趋而趋，人诺而诺也，之佞，佞则纯用口舌以悦人矣，释夫恬淡无为，而悦夫啍啍之意。传曰：多事生之仇，多言德之贼。役役，多事者也；啍啍，多言者也。啍啍已乱天下矣。舍夫种种以下六句，括尽一篇词义。复圭子曰：庄老慨道德漓而世教衰，思已雕已琢，复归于朴。所以发挥老氏绝圣弃智，民利百倍；绝仁弃义，民复孝慈；绝巧弃利，盗贼无有之意。伤为治者不能弘道德以公天下之情，使天下纷纷皆为利往，天下逐逐皆为利来。小则有胠箧探囊发匮之盗，大则有负匮揭箧担囊之盗。何也？世俗之圣智，只以为大盗资耳，而真人之圣智则不然。夫盗货之大盗，03P016B。犹其小也，又有盗国之田成子，不惟盗其土田以享其利，且盗其圣智之法以守其国。昔者龙逢、比干、苌弘、子胥四子，时有圣智之名，反以杀其身；盗跖无其名，盗仁义圣智勇之五德，反以成大盗。则圣人也者，善人窃之以成其善，恶人窃之亦以济其恶。天下之善人少而不善人多，则圣人之利天下也少，而害天下也多。故曰：唇竭则齿寒，鲁酒薄而邯郸围。由唇齿鲁赵之事而观之，则人知圣人原以化盗，不知圣人所立之法，反以生大盗。末世法网太密，吾而掊击圣人之法律，其效天网之恢恢也；末世盗贼成市，吾而纵舍盗贼之狱，其效解网之遗风也。真川竭而谷自虚，丘夷而渊自实矣。圣03P017A，人之法已死而不用，则大盗必无有窃其法者；圣人之法犹存而不死，则大盗必骎骎起矣。故圣人之法越多，则盗跖越得之以为口实也。一法立，斯一奸生，斗斛权衡符玺仁义圣人所以防天下之伪，而大盗并袭伪以掩真，矫非以为是。窃钩者可诛，而窃国者无诛。况诸侯之门而窃仁义圣智者，不独一齐国为然。历观四海九州，不一姓也；分茅锡壤，不一君也。岂非逐于大盗以窃国者比肩，虽有轩冕弗能劝，斧弗能禁也。故曰：鱼不可脱于渊，国之利器不可以示人。欲复开辟之初，其国无帅长，故绝圣弃智，大盗乃止；其民无嗜欲，故摘玉毁珠，小盗不起；其俗无疑信，故焚符破玺，而民朴鄙；其03P017B。时朴未残为器，故掊斗折衡，而民不争；其风不知畏忌，故殚残天下之圣法，而民始可与论议。不如塞师旷之耳，欲反听也，我反听，则天下含其聪而不累矣；胶离朱之目，欲内视也，我内视，则天下含其明而不铄矣；攦工倕之指，不作无益以害有益也，而天下始人有其巧而不惑矣；削曾史之行，钳杨之口，攘弃仁义，而天下之德始玄同矣。吾犹及记至德之世，自容成氏而下，神农氏而上，凡12帝也。结绳之功不改，甘食美服，乐俗安居，国有鸡狗之音，而民无往来之劳。何今世之人日以奔竞为事，疏其所亲而亲其所疏，诸侯扫榻以迎，辩士方轨而至，岂非上人好智之过乎？好智而无道，天下03P018A。于是浸浸大乱矣。但以机心生而机事起，机事起而机祸生。于是有弓弩笱罝加捕之事，遂使鸟乱于上，鱼乱于水，兽乱于泽，蠕动之物咸失其性。而又游说之士簧鼓人心，方之弓弩弋，其祸尤惨。胡为天下皆知求其所不知，索之于玄远也，而不知求其所已知，失吾心之真聪明也；皆知非其所不善，为狂为愚也，而不知非其所已善，圣智仁义也。是以不祥上应造化，下及昆虫。以此舍种种无知之民，而悦奔竞谀佞之风；释夫恬淡清虚之理，而悦谆谆多言之意。不知谆谆之乱天下也，何时已哉？使司世道者人人而如漆园之用心也，何患世界之不太古乎？03P018B。03P019A。外篇在宥第11。此篇以至道全身，以无为治天下，复自无为中翻出有为，又自不可不为者而为之以不为，方为在宥。闻在宥天下，不闻治天下也。在者，优游自在之意；宥者，生养自得之意。言民有常性，为人上者止宜在之宥之，使之自得，不可以法制整齐之。在之也者，恐天下之淫，凡所为过甚皆谓之淫，其性也；宥之也者，恐天下之迁，移于外物，其德也。性德两字皆自然之理，三教同归。天下不淫其性，不迁其德，有治天下者哉？言不必用治也。昔尧之治天下也，使天下欣欣焉人乐其性，是不恬也。人性上不可添一乐字，乐则不恬静。桀之治天下也，使天下瘁瘁焉人苦其性，是不愉也。人性上不可添一苦字，苦则不愉乐。夫不恬不愉，非德也，而可长久，长治久安，者，天下无之。欣欣焉不恬静者，不在之之故；瘁瘁焉不愉乐者，不宥之之故。人大喜邪，毗，益也，助也，有余之病，于阳；大怒03P019B。邪，毗于阴。阴阳并毗，四时不至，顺也，寒暑之和不成，调也，其反伤人之形乎？气序乖则生病。使人，尧桀使人如此，喜怒失位，居处无常，思虑不自得，方寸长戚戚，中道不成章，作事半途而废，不成条理。气候失宜则伤形，性德淫迁则伤自然之理。盖至是而民之失其常性者多矣。于是乎天下始乔，音矫，好高过当，诘，责人过密而穷辩也，卓，特立过亢。鸷，鉏击过猛，而后有盗跖、曾、史之行。虽善恶不同，总是失真乱性之民。君人者分善恶以定赏罚也。盗跖、曾、史，只是替换贤不肖字面。故举天下以赏其善者不足，举天下以罚其恶者不给，故天下之大不足以赏罚。自三代以下者，匈匈，犹汹汹，纷竞如波涛相逐，焉终以赏罚为事，彼方趋赏避罚之不暇，彼何暇安其性命之情哉？欲安其性命之情者，置其赏罚，在之宥之，而后天下之性可得也。而且说，音悦，明邪？是淫于色也，有心而好之之调悦；说聪邪？是淫于声也。性命之情，不特为赏罚之所乱。何也？清净之中，03P020A，不着一物。达天德者以为应迹，过而不留；不知者从而悦之，即此爱悦之心，反生理障，故悦明悦聪，是淫于色声也。说仁邪？是乱于德也；说义邪？是悖于理也。德者天德，理者天理，皆出自然，有心以为仁义，则为悖为乱。如金屑眼中砂，景星庆云，皆非太虚中所宜有者，亦是此意。说礼邪？是相于技也；说乐邪？是相于淫也。相，助也。技谓伎俩，淫谓滋荒，是荒于乐也。说圣邪？是相于艺也；说知邪？是相于疵也。艺谓才能，盖世有以多能为圣者。疵谓疚病，知诈渐毒，则疵疠渐多。天下将安其性命之情，之八者，明聪仁义礼乐圣知，存可也，亡可也，安于自然，虽有不为累。天下将不安其性命之情，之八者，乃始脔，音鸾，卷，屈束之貌，獊，音仓，囊，多事之貌，而乱天下也。而天下乃始尊之惜之，不以为乱，反尊崇之爱惜之。甚矣，天下之惑也！岂直过也而去之邪？乃齐戒以言之，重谈其事；跪坐以进之，敬望其传；鼓歌以舞之，心慕爱乐，手舞足蹈。吾若是何哉？夫若是矣，吾其如之何也？以上反说。03P020B。以下正说在宥天下，只是养生。故君子不得已而临莅天下，莫若无为。无为二字，乃一篇之宗旨。无为也，而后安其性命之情。故贵，重也，以身为天下，贵己之身为天下之身，则可以托天下，而后天下可以托之；爱以身为天下，爱我之身为天下之身，则可以寄天下，而后天下可以寄之。故君子苟能无解其五藏，解，分解也，五藏，五性也；无擢其聪明，擢，抽拔也，无拔出聪明以先天下；尸居而龙见，尸居独处，未变化也，而天下之变化存焉，故龙见不在田而在尸居；渊默而雷声，渊默静存，无震惊也，而天下之震惊出焉，故雷声不在天下，在渊默；神动而天随，我之神甫动于此，而彼之天辄契乎我，如谷之传声，影之随形也。从容无为而万物炊累焉，吾又何暇治天下哉？炊，如以息相吹之吹；累，微尘累聚也。炊累，若游尘之自动，言万物同此天机，自作自息，吾任之而已，何暇治哉？崔瞿问于老聃曰：不治天下，安臧，善也，人心？老聃曰：汝慎无撄，拂乱也，人心。人心排，03P021A，下而进上，排抑之则坠下，引进则向上；上下囚杀，上下无常，烦恼妄想，其系如囚，恐怖如杀；淖，音绰，约柔乎刚强，淖约，柔也，所谓至柔能制至刚；廉遂心好堪刿，音贵，雕琢，廉遂心好堪干，是廉隅圭角也；雕琢，是磨砻也。少年圭角，以涉世磨砻殆尽。其焦火，其躁急心；其寒凝冰，其战兢心；其疾俛仰之间而再抚四海之外，喻其奔竞之疾，则一俛仰之间而再临乎四海之外。其居也渊而静，其动也县而天，偾骄而不可系，拘制也，者，其唯人心乎！居而未动也，其静如渊，其既动也，则悬隔如天如渊，天渊悬绝也。此人心忿戾骄亢不可制伏之状，故曰无撄也。昔者黄帝始以仁义撄人之心，尧舜法之，于是乎股无胈，音拔，作绂，蔽膝也，薄于自奉，胫无毛，劳于跋涉，以养天下之形，愁其五藏，苦其心也，以为仁义，矜其血气，束其筋骸，以规法度。然犹有不胜也，不胜便是人各有心，人人斗智矣。尧于是放欢兜于崇山，南裔之山；投三苗，即饕餮也，于三峗，西裔之山；流共工，官名，即穷奇也，于幽都，03P021B北裔。此不胜天下也，又无奈天下何，尧舜且然。夫施及三王而天下大骇矣，骇其放伐。下有桀跖，不仁不义；上有曾史，行仁行义；而儒毕起。于是乎喜怒相疑，同己则喜，异己则怒；愚知相欺，怀知而不以相教；善否相非，自是而不肯相下；诞信相讥，诚伪互有其党；而天下衰矣，玄同之德衰。大德不同，而性命烂漫矣。烂者，糜烂也，犹腐坏也；漫者，澶漫也，犹泛滥也。德本大同，人人共一性命，皆可以长存。自大德不同，旁门误人种种，而性命之真丧矣。天下好知，而百姓求竭矣，殚尽思虑，应接不暇。于是乎严刑重罚，皆以有心防有心者。釿，音斤，锯，音句，制焉；绳杀，弹正而后斫削之，是杀也，焉；椎，音槌，凿决，溃也，焉，肉刑故用椎凿，皆是重其刑罚。天下脊脊，音藉，犹相践藉也，大乱，罪在撄人心。圣人既以重刑威天下，而乱之所由生也，罪在于以仁义撄人心，故仁义穷而刑罚用，亦势之所必至者。故贤者伏处大山嵁岩之下，而万乘之君忧栗乎庙堂之上，孤立无辅。今世殊死，03P022A，非罪者相枕也，事不同而同以死断者；桁杨，长械也，所以锢人之颈及胫者，者相推也；刑戮者相望也。而儒乃始离跂，足半离地，攘臂，露臂肆口而谈，乎桎梏之间。意，音噫，叹词，甚矣哉！其无愧而不知耻也甚矣！吾未知圣知之不为桁杨椄槢，械中横木，用桁杨必用椄槢也；仁义之不为桎梏凿枘也，音芮，枘圆而凿方，所以制桎梏者，其事相须。有仁义圣知，必招罪戾，儒恐难侥幸苟免也。焉知曾史之不为桀跖嚆，音蒿，矢也，今之响箭，犹言先声。故曰绝圣弃知而天下大治。黄帝立为天子19年，10，地数，阴也；9，天数，阳也。前庖丁19年，此又曰19年，皆寓阴阳二义，以为下文欲官阴阳、取天地之精张本。令行天下，闻广成子在于崆峒，山名，之上，故往见之，曰：我闻吾子达于至道，敢问至道之精。此精即无极也，即元始之祖气也，为造化之根柢，其精以治身，而绪余可以治天下国家，人能得之，则宇宙在手。吾欲取天地之精，精者，先天一气也。取03P022B精之法安在？吕祖曰：掘地寻天见天光，种得金花果是强。而玄门又有采日精月华之法。以佐五谷，以养民人。吾又欲官阴阳，以遂群生。官谓阴阳为我之官，无不效职而顺令也。阴阳既调，则群生自然各遂其性矣。为之奈何？广成子曰：而，汝也，所欲问者，物之质也，质者未散之朴也；而，汝也，所欲官者，物之残也，残者朴散之器也。自而，汝也，治天下，云气不待族而雨，草木不待黄而落。族，聚也。云行则雨施者常也，草木必黄而后落者理也，今皆不待先时而至，乃阴阳不调之故。日月之光益以荒矣。荒，废也。日月薄蚀，以身占之，则耳目先病矣。而佞人之心翦翦者，又奚足以语至道？翦翦二字说尽残物心事，便捷貌，急遽求成之谓。黄帝退，捐天下，筑特室，席白茅，间，音闲，居3月，复往邀之。广成子南首而卧，黄帝顺下风膝行而进，再拜稽首而问曰：闻吾子达于至道，敢问治身奈何而可以长久？广成子蹶，惊而起，03P023A，然而起曰：善哉问乎！不问治天下，而问治身，故善之。来，吾语汝至道。至道之精，精神也，不落形象。至道之极，精神之极处，昏昏默默，不着声臭。无视无听，此道视之而不见，故无视；听之而不闻，故无听。抱神以静，形将自正。天君泰然，则百体从令也。必静必清，无劳女形，无摇女精，乃可以长生。静为坐功之本，故必静也。然心源不清，恐有坐驰之病，故必清也。劳汝形则不能静矣，摇汝精则不能清矣，故曰无劳云云。长生久视道在此矣。目无所见，耳无所闻，心无所知，女神将守形，形乃长生。要之，多视则精摇于目，乱听则精摇于耳，多知则精摇于心，故无视无听无知，则精不摇而神自宁。神，形之主也。常守其形，则形不坏而长生。慎女内，闭女外，多知为败。慎女内，握固其神也；闭女外，关键其耳目也；多知为败，泯绝其思虑也。然而道有阴阳，不可不知也。我为女遂于大明，至阳也，之上矣，至彼至阳之原也；为女入于，至阴也，之门矣，至彼至阴之原也。为汝遂于大明之上矣，则见至，03P023B，阳其赫赫乎，而至彼至阳之原，则赫赫者发乎地。为汝入于之门矣，则见至阴其肃肃乎，而至彼至阴之原，则肃肃者发乎天。天地有官，阴主静而阳主动，天地有官。阴阳有藏，阴含阳而阳含阴，阴阳有藏。慎守女身，物将自壮。我守其一，一即先天真一之气，金丹也。以处其和，得天地冲和之气。故我修身1200矣，吾形未常衰。黄帝再拜稽首曰：广成子之谓天矣！广成子曰：来，余语汝。彼其物，道也，无穷，不变也，而人皆以为终。不识阴阳，则此生有涯。彼其物无测，不至也，而人皆以为极。不知养生，遂以为有尽。得吾道者，上为皇而下为王。上德行无为之道而为皇，下德行有为之道而为王。失吾道者，上见光而下为土。见日月之光，而身入土壤之间而腐。今夫百昌，昌，盛也，犹言百物，皆生于土而反于土。不止于人，百物皆然，臭腐化而为神奇，神奇化而为臭腐。故余将去汝，离尘俗之意，入无穷之门，以游无极之野，犹言天地之外。吾与03P024A，日月参光，与日月合其明；吾与天地为常，与天地合其德。当我缗乎！当，引也。缗，丝之合而为缗也。人有当而引我者，知慎汝内闭汝外之道，其行犹缗，越引越长。远我昏乎！远我而去者，便不知阴阳而昏暗矣，与之言长生之道，必不信也。人其尽死，而我独存乎！人尽死，远我之人也。我独存，存于守一以处和也。云将，云也，东游，过扶摇之枝，风也，一云东海神木，而适遭鸿元气也。鸿方将拊（音府）脾（音必，跳跃自得）爵跃而游。云将见之，倘然止（自失貌），贽然立（拱立貌），曰：“叟何人邪？叟何为此？”鸿拊脾爵跃不辍，对云将曰：“游。”云将曰：“朕愿有闻也。”鸿仰而视云将曰：“吁！”云将曰：“天气不和，地气郁结，六气不调，四时不节。今我愿合六气之精，以育群生，为之奈何？”鸿拊脾爵跃掉（音调）头曰：“吾弗知！吾弗知！”云将不得问。又3年，东游，过有宋之野，而适遭鸿。云将03P024B大喜，行趋而进曰：“天（指鸿）忘朕邪？天忘朕邪？”再拜稽首，愿闻于鸿。鸿曰：“浮游不知所求，猖狂（放逸之状）不知所往。游者鞅掌（诗云鞅掌，失容也，言事烦劳，不暇为容仪也），以观无妄。朕又何知！”以猖狂之伪事，而欲观无妄之真机，甚不相入，故终以为不知也。云将曰：“朕也自以为猖狂，而民随予所往；朕也不得已于民（不能却其从），今则民之放（效法也）也。愿闻一言。”鸿曰：“乱天之经（经常），逆物之情（常情），玄天弗成（不成就也）；解兽之群，而鸟皆夜鸣（解，散也。机心一动，致乌皆夜惊而鸣）；灾及草木，祸及昆虫（有为之治，足以治人）。噫！治人之过也（有心治人之过）。”云将曰：“然则吾奈何？”鸿曰：“噫！毒哉！仙仙乎（言三代以下流毒长久）归矣（犹言子姑去也）。”云将曰：“吾遇天难，愿闻一言。”鸿曰：“噫！心养（言汝此心自养便是）。汝徒处无为，而物自化（见不必乱天之经，逆物之情，自有无为而可以03P025A化物）。堕尔形体，吐尔聪明，伦与物忘（言不分伦类，与物相忘），大同乎涬（音幸）溟（无气之始）。解心释神（解去有心，释去识神），莫然无魂（此魂乃识神游魂也。识神既解释，则游魂自无）。万物芸芸，各复其根，各复其根而不知。万物芸芸，犹言种种也。比《道德经》多一“万”字，则不止草木，并人在内矣。常人以丹田为根，特一呼一吸后天之根也；而先天之根，则五行不到处，父母未生前，所谓先天之祖气是也。须复其根，如婴儿之不识不知。浑浑沌沌，终身不离；若彼知之，乃是离之。若凿窍而有知，则混沌死而大道离。无问其名，无窥其情，物故自生。”物本无名，我不生分别而问其名；物本无情，我顺其常然而不窥其情，则物故复根而自生矣。物即道也。云曰：“天降朕以德，示朕以默，躬身求之，乃今也得。”再拜稽首，起辞而行。前面皆矫世俗绝之谈，人多以为异己，故下文便说世情。世俗之人，皆喜人之同乎己而恶人之异于己也。同于己而欲之，异于己而不欲者，以出乎众为心03P025B也。其心以为己之闻见同出于众人，人不得议我。夫以出乎众为心者（以同出乎众为心），曷尝出乎众哉？何尝超出于众哉？因众以宁所闻（因众人之闻见，以稳妥自己之闻见），不如众技众（多也）矣。而欲为人之国者，此揽（音览）乎三王之利（仁义圣智之利），而不见其患者也（仁义圣智之害）。此以人之国侥幸也。几何侥幸而不丧人之国乎？其存人之国也，无万分之一；而丧人之国也，一不成而万有余丧矣（决辞）。悲夫，有土者之不知也！夫有土者（有天下），有大物也。崇高莫大乎富贵。有大物者，不可以物物（不可以主宰纲维乎是物），而不物（而不物于物者）故能物物。故能主宰纲维乎是物也。明夫物物者之非物也（苟明夫主宰纲维乎是物者之非物也），岂独治天下百姓而已哉！出入六合，游乎九州，独往独来（元神默运），是谓独有（与天为一）。独有之人，是之谓至贵。视大物之贵，不可同03P026A日而语。大人之教，下三句状其无情之感，若形之于影，声之于响。有问而应之，尽其所怀，叩两端而竭焉之意。为天下配，与人相合而各得其宜也。处乎无响，寂以孚感也。行乎无方，因人变化也。挈汝适，携天下而适道也。复，来也。之，往也。挠挠，扰。以游无端，往来自如，挠挠以游无极也。出入无旁，独往独来，无所旁依。与日无始，凡物有始则有终，无始则无终。颂论形躯，合乎大同，与大道吻合。大同而无己，无我也。无己，恶乎得有有，以有为有。睹有者，以有为有者，昔之君子，指三代以下圣贤。睹无者，以无为宗，天地之友，仙佛是也。非独有之人，孰能与于此哉？因上睹有睹无之说，又恐人截然分有无为两端，故下文语上而不遗下，语理而不遗物。观《在宥》结尾篇议论，何尝与吾儒异乎？贱而不可不任，用也，者物也。卑而不可不因者民也。承上贵字说来，道为贵则物为贱，然物终不可遗也，故不可不任。道为尊则人为卑，然终不能离人也，故不可不因。因，相依也。匿，隐昧也，而不可不为者事也。粗03P026B而不可不陈者法也。道明而事昧，终不可以其昧而谢绝之，故曰不可不为。道精而法粗，终不可以其粗而废弛之，故曰不可以不陈者。远而不可不居者义也，亲而不可不广者仁也。义主分别，似与浑然之道相远，然却不可不居。道本无亲疏，仁虽主于亲爱，然亦不可不广。节而不可不积，3000、300，非一时一人之力可为，故曰积，者礼也。中，大中也，而不可不高者德也。礼主节文，似乎强世，然却不可不积。德虽人所同得，然亦有卓然自立处，故曰不可不高。一而不可不易者道也。神而不可不为者天也。道本至一，然却与时变通，故曰不可不易。天虽至神，然天道远，人道迩，人事却当自尽，故曰不可不为。故圣人观于天而不助，不助长则为而不为。成于德而不累，无心积累，德不期崇而自崇。出于道而不谋，有心图度则失道之自然，不谋是率性之谓道矣。会于仁而不恃，有所恃则有要结于民，非仁也，不恃是利之而弗庸矣。薄于义而不积，可亦可不必，亦薄于义也，变而通之，不积则不蹈袭取之弊。应于礼而不讳，自然应礼，非由忌讳也。03P027A接于事而不让，当行则行，无所退缩也。齐于法而不乱，与民画一，无心更张也。恃于民而不轻，民虽可特，不轻身以徇民。因于物而不去，物虽可因，不徇物以丧真。物者莫足为也，而不可不为。不为之为，为而不为，便是无为。不明于天者不纯于德，不通于道者无自而可。天乃德之原，故学不知天，即抱一察以自好，干德必不纯。道乃事之宗，识不通道，即见闻极博，知风不知自，安所往而可？不明于道者，悲夫！何谓道？有天道，有人道。无为而尊者，天道，道心也。有为而累，为也，者人道，人心也。主者，即是道心为主，天道也。臣者，即是人心听命，人道也。天道之与人道也，相去远矣，不可不察也。甚言人当无为，不当有为。复圭子曰：庄子学本老子，自太上而下，道德无有出其右者也。后世玄宗禅伯咸取则焉。闻天下只可在之宥之，而不可03P027B以法治之。夫人人而自在，无以多事摇之，则性全，何恬淡也。人人而安宥，无以作为害之，则德存，何愉快也。人之乐性是不恬，而民之苦性为不愉，尧桀之所同病也。夫有恬愉则有喜怒矣，喜怒过甚者，必毗于阴阳而召寒暑之不和，颠倒人之思虑。于是天下始有悍佞狂圣之不同，因有赏善罚恶之殊术。此以法治天下而不能在宥天下者也，安能保其性命之不伤哉？将欲治之以聪明仁义，而适以溺于声色，叛于德理；将欲治之以礼乐圣知，而适以近于技淫，导于艺疵。使八者而有益于性命，犹不关系乎存亡，况八者而无益于性命，而天下尊之、信之、诵之、读之、鼓之、舞之、歌之、咏之，何为者哉？ 03P028A。八者皆有为也，而越不治，则莫若无为，无为而性命之情得矣。必先知贵爱吾身之性命，而后可以托寄天下之性命。内保其五性，外塞其聪明，不动不言，而龙见寓于尸居，雷声藏于渊默。吾之神动于此，而人之天随于后，从容无为而万物咸得其所，如炊累焉。在之宥之也，非暇治之也。崔瞿以治天下而后能臧人心，老子何为曰：汝慎无撄人心？夫人心方寸耳，可排之而下，亦可进之而上，可系之如囚，亦可制之使杀，可以淖约而柔刚强，亦可以廉岁星号刊干而施雕琢，可以不火而，亦可以不寒而冰。近可使之远，远可使之近，静可使之动，动可使之静，可内可外，可渊可天。人心之偾骄而不可制有如03P028B。此。昔黄帝之与唐尧，俱以仁义撄人心，规法度而不胜。施及三王，放伐逆施而天下大骇。自桀跖曾史出而儒纷纷起矣，于是有喜怒愚知相疑相欺也者，有善否诞信相非相讥也者，盛世宁复有此乎？吾见人各德其德而性命之真丧矣，人各怀一知而百姓之求竭矣。复有釿锯绳椎凿之加，而天下越不可治矣。夫圣知仁义曾史，所以治法而安天下性命之情，然而法有所不及施，则谓圣知之为桁杨椄者也可，谓仁义之为桎梏凿枘也亦可，谓曾史之为桀跖嚆矢也亦可。总之治天下不如先治吾身。故黄帝谒广成子于空同之上，欲取精于天地而养民人，官阴阳以遂群生。广成子不轻03P029A。以至道告之者何也？为黄帝之治，阴阳未调，以致云气不族而雨，草木不黄而落，日月有薄蚀之患，而安足以语至道？黄帝于是退而斋戒，复稽首于广成子，而问治身长久之道。广成子曰：至道之精，无象也；至道之极，昏昏默默，无声也。无视无听者，内视而反听也。抱神以静，心若槁木也；形将自正，形若死灰也。人心好静，必静而后不牵于欲；人神好清，必清而后不扰于心。无劳汝形，养外以保内也；无摇汝精，固内以壮外也。乃可以长生，神长生也。目无所见，耳无所闻，则精不摇于耳目，犹有限也；心无所知，斯精不摇于心而神自凝。神守其形，形乃长生。慎汝内，则内不出；闭汝外，则外不03P029B。入。凡人学道不终，皆是多知为败，故以一语唤醒之。欲识人身之阴阳，当先明天地之阴阳，而后人身之阴阳可谙也。我为汝遂于大明之上，而至阳之原则在地；我为汝入于之门，而至阴之原则在天。丹经云：凡人欲作大罗仙，须知阴阳颠倒颠，此之谓也。分阴分阳，则天地有官；以阴含阳而阳含阴，则阴阳有藏。以内不出而外不入，是慎守汝身也。吾身为纯阳，是物将自壮也。物即丹家之药物。我惟守此先天真一之气，以处于太和之中，故1200而形不衰。此道无穷无极，上德行吾无为之道而为皇，下德行吾有为之道而为王。失吾道者，神奇化而为臭腐，亦犹百昌生于土而归于土。03P030A。已而吾将舍子而去，入无穷而游无极，与日月参光，与天地为常。人之近而当我者，犹缗之越引越长也；人之远而背我者，犹夜之越昏越暗也。人其尽死，若何而死也？而我独存，何为而存也？亦可以深长思矣。云将，浮云也，以喻人身之邪气，或聚或散也。鸿，元气也，以喻人身之真气，当长存也。云将愿合六气之精，以育群生。鸿始而辞之以弗知，恐知识之开，大道之漓也。再遇再问，犹以不知答之。其曰浮游不知所求，无定求也；猖狂不知所往，无定往也。以无定求无定往之见，而欲合宇宙之六气，以观真实无妄之理，朕又何知焉？云将三问，而鸿乃曰：乱天经而逆物情，玄天弗佑，惊乎鸟兽。03P030B。灾及草木，祸及昆虫，岂非治人之过乎？云将固问，而鸿乃曰：心者，性命之所统会也，亦与百姓之所同得也。汝能心养而自在自宥，即所以在宥天下，是徒处无为而物自化也。堕尔形体者，养心不养形也；吐尔聪明者，黜其聪明于不用也。伦与物忘，视一切人皆作平等观也。所以然者何也？其道直追乎涬溟无气之始。解心释神，莫然无魂，即内观其心而心无其心也。万物云云，各复其根。草木之复根易知也，龟能服气，鹿运督脉，二虫尚知复根以引年。人本先天之祖气，所以生而为根，非重性命而轻财帛之奇男子，安得闻仙师复根之秘诀？吕祖云：欲求天上宝，须用世间财。非有知不能入道。03P031A。又云：各复其根而不知。非无知不能得道也。混混沌沌，终身不离，复根也。若彼知之，乃是离之，恐得道之后加一知识，则混沌凿而道不为我有矣。凡丹经所云铅汞龙虎等号，皆强名也。吾惟复其根，而不必问其名之有无。学道者万千，而闻道者百不得一。吾惟养吾心，以复吾根而已，奚必问人情之真伪？则故物自生，而还吾先天之精气神也。问在宥群生，而答以复根者，先自治而后治人也。若不知世俗之人喜同而恶异，安知其同众方能免物议哉？夫夫也，只知效三王仁义圣知之利，而不知有仁义圣知之害。惟其存人之国者少，而丧人之国者多，有土者不可不知也。有土者有大物而不能。03P031B。物物。明此道者，其绪余以治百姓，而其精以治身。独往独来，元神默运，是谓独有，而能自复其根者也，不更贵于有大物者哉？故大人有形影声响问答之教，无心之感，为天下配而咸宜者也。处乎无响，示不言之教也；行乎无方，显不至之途也。挈汝，是欲天下亦如吾之无响无方。而若而人也，往来出入，莫知其终，乌睹其始？形神俱妙，与大道合，安见有四魔矣。则一切俱无，恶得有有？故睹有者，昔之君子，圣贤也；睹无者，天地之友，仙佛也。故任物因民，为事陈法，皆睹有也；居义广仁，积礼高德，亦睹有也。道本与时为变易，吾亦与之为变易。天本神而寄于人，吾亦尽天道于人。是故圣人以下虽亦是03P032A。睹有，总是有为中之无为。性命本之于天，圣人观其所自来，不受天损，亦不藉人益，不助也。继之者善为德，圣人成德，不见其增，有时而崇，不累也。出于道而不参之以人谋，会于仁而不恃之以为恩，薄于义而不积之以伤性。动即是礼，非礼避讳而为礼。当行即行，接于事而不让。画一者法也，不乱而更张者亦法也；可恃者民也，不轻身以徇者亦民也；当因者物也，不去物而丧真者亦物也。天者德之原，道者事之宗。故不明于天者，不纯于德；不通于道者，无自而可。道有天人：无为而尊者，天道也，亦主道也，自然而然也。有为而累者，人道也，亦臣道也，非自然也。人君欲体天行道，而不以无为为尊，03P032B。可得谓之知道者乎？此之谓在宥天下而非治天下也。03P033A。外篇天地第12。道本自然，因人而治，是谓至治；顺性而修，是谓至德，在去智与累而已。天地虽大，其化均也。礼统云：天地者，元气之所生，万物之祖也。万物虽多，其治一也。吕吉甫曰：道生一而至万，何从而治哉？一则各复其根而不知，乃其所以治也。谓主张纲维乎是者。人卒虽众，其主君也。天地主万物，人君主万民。君原于德而成于天，故曰玄。非德无以出治，非天无以成德。天为玄天，君为玄德，天子称朕，朕即玄也。古之君天下，无为也，天德而已矣。惟无为也，而后谓之天德。一有作为，则为人道而非天德矣。以道观言而天下之君正，以道观分而君臣之义明，以道观能而天下之官治，以道泛观而万物之应备。陆西星曰：夫天德即天道也。道不能不散而为器，故凡天下之有名相者，莫非道朴之所散。故以道观言，则称谓定而人君之名正矣。以道观分，则上下位而事使之义明矣。以道观能，则大小异职而天下之官治矣。以道03P033B。泛观，则无独有对而天下之应备矣。故通于天地者，德也；行于万物者，道也；上治人者，事也；能有所艺者，技也。陆西星曰：德谓性命之正，道谓当然之理，形而上焉者也；上之所以治人者事也，人之所以成能者技也，形而下焉者也。技兼于事，事兼于义，义兼于德，德兼于道，道兼于天。道德是精者，事与技是粗者，无精无粗，皆出于自然，则技即事，事即义，义即德，德即道，道即天，无上下也，无精粗也。故曰技兼云云。兼者，合而一之之意，分而两，则道器离矣。此下所论极为精当。故曰：古之畜天下者，无欲而天下足，无为而万物化，渊静而百姓定。记曰：老子所作。通于一而万事毕，无心得而鬼神服。通一而万毕，即一粒粟中藏世界之谓也。凡人必心有所失，然后有心得，皆后天也。我心原无失，浑然一先天，安有所得？自然与鬼神合其吉凶，故鬼神服。夫子曰：夫道，覆载万物者也，洋洋乎大哉！君子不可以不刳，音枯，心焉。去其知觉，而后可以入自然之道也。无为为之之谓天，为之以自然，而后合天然之道。03P034A。无为言之之谓德，有心得者，必不泄露于言矣。爱人利物之谓仁，不同同之之谓大，连异以为同也。行不崖异之谓宽，有彼此分途则窄，无彼此则宽。有万不同之谓富，官天地而府万物，故谓之富。故执德之谓纪，德有大小，大德者纲也，小德者纪也。大德不勉而中，若细行必检，执之谨，谓之纪而已。德成之谓立，卓然自立，不为外物所摇。循于道之谓备，道原众善悉有，故循道则备道全美。不以物挫志之谓完，不以外物累其心，则体受而归全。君子明于此十者，备此十者之德，则内重外轻，而齐万物、一生死矣。则韬乎其事心之大也，韬，载也，包容之意，心大故事无不容。沛乎其为万物逝也，逝，往也。万物往来不穷，而吾与之俱无穷也。若然者，下四句言不以身捐道。藏金于山，藏珠于渊，不利货财，不近富贵。下四句言不以物捐道。不乐寿，不哀夭，不荣通，不丑穷，不拘一世之利以为己私分，不以王天下为己处显。一世之利厚矣，而不以为己私；天下之权重矣，03P034B。而不以为己显。显则明，万物一府，死生同状。显则明，明以德而非以位，处上则帝王天子之德，处下则玄圣素王之道也。管见云：王天下不以为己显也，乃若所显则有之，在明乎万物一府，死生同状耳。万物一府，则无彼我之分；死生同状，则无去来之累，此为刳心之极致欤。夫子曰：又述师言。夫道，渊乎其居也，寂然不动；漻乎其清也，澄然不淆。金石不得，无以鸣。以为无耶？金石不得无以鸣。故金石有声，不考不鸣。以为有耶？金石不考则不鸣。金石本有能声之理，而非声声者以感之，则亦无以自鸣。万物孰能定之！即是而观，道俱两在，鸣者是道乎？考者是道乎？以为定在金石，不考何以不鸣？定在考者，他声何以不同金石？定在虚空，考之何以无声？畴能定之？毕竟天非人不因，人非天不成。考者非道，而所以考者则道也。夫王德之人，素逝而耻通于事，逝，先往也。言率其素履以往，常自清净，未尝着于事为色相中，故曰耻通于事。立之本原而知通于神，本原，初也，如水之源然。虽耻通于事，而事至能亏，物来能应，所谓清明在躬，志气如神。故其德广，其心之出，有物采之。通于神则清通03P035A无碍，故日其德广。其心之出而有物。物为何物？乃先天真一之气。采之者，采取其药物也。故形非道不生，生非德不明。昭昭生于，故形非道不生，即立之本原也。道得于心之谓德。明者，明其有物必有则也，故生非德不明，即知通于神也。存形穷生，立德明道。存形而穷生，穷其一物各具一太极也。立德而明道，明其万物统体一太极也。非王德者邪？荡荡乎！忽然出，勃然动，而万物从之乎！此谓王德之人。出者，首出庶物之意。动，动而应也。从之者，其圣人作而万物睹乎？视乎，听乎无声。之中独见晓焉，无声之中独闻和焉。故深之又深而能物焉。独见独闻者，不因有闻见而后有，不以泯闻见而遂无。深之又深，莫可测矣，而物物皆能顺应。神之又神而能精焉。神之又神，至无方而处处发见精光。故其与万物接也，至无而供其求，时骋而要其。至无而供其求，即虚而不屈，动而越出，无为而无不为也。时骋而要其，即逝曰远，远曰反，动极而归乎静也。供，供给也；骋，驰骋也；要，统会也；归也。大小长短修远。可大可小，03P035B可长可短，而又可修远。道之体如此，即《中庸》费而隐之意。黄帝游乎赤水之北，生我之门死我户，几个惺惺几个悟。登乎昆仑之丘而南望，还音旋归，南望，进阳火也，旋归则退阴符终矣。遗其玄珠，已走失也。玄珠，真阳也，乃乾体破而为离。使知索之而不得，使离朱索之而不得，知明皆不可求。使吃音系诟音后索之而不得也。吃诟，言辩也，不可以议论强探。乃使象罔，象罔得之。象罔，火候也。其来也有象，其隐也罔形，仙家所谓不老不嫩，故一索而即得之。黄帝曰：异哉！象罔乃可以得之乎？在乾体为玄珠，在坎体为象罔。昔也失之于赤水，今也得之于赤水，取坎填离也。庄老以数语而发泄殆尽，今之学道者万千，而知道者寥寥。予曾得仙师口诀，故不敢自秘，为世人指迷。知我罪我，何计焉？尧之师曰许由，许由之师曰啮缺，啮缺之师曰王倪，王倪之师曰被衣。尧问于许由曰：啮缺可以配天乎？王天下也，犹言配帝。吾藉王倪以要邀致也之。许由曰：殆哉，圾殆、圾皆危也乎天下！啮缺之为03P036A人也，聪明睿知，给数音朔以敏，其性过人，而又乃以人受天。天赋而天全之谓之天受，恃其聪明睿知而穿凿以应事，故谓之以人受天。彼审乎禁过，而不知过之所由生。与之配天乎？彼且乘人而无天。乘，行也，行其在人之事而欲以人胜天。方且本身而异形。身，我也，以我身与物对，先己而后人也。方且尊知而火驰，自尚其知而露其精光，如火之远驰也。方且为绪使，自此天下日多事，不免为细事所役使。方且为物絯音核，方为事物所束缚也。方且四顾而物应，道贵乎静而能应，四顾而物应，则非静矣。方且应众宜，道贵乎无心而应物，应众宜则有心矣。方且与物化而未始有恒，如是则与物俱化，而失其真常之性矣，非定而应者也。夫何足以配天乎？此皆有知有为之道，未足以配天也。虽然，又下一转，先抑而后扬，扬之而复抑，文字变化之妙。有族有祖，言族聚者必尊其祖也。可以为众父，而不可以为众父父。众父者，出于众人而可以为其父也；众父之父，则又高出之。以缺之才，可以首 03P036B出，而去道之远，故不可以为众父父。治乱之率，音帅，也，北面之祸也，南面之贼也。言此人之用于世，可以致治，亦可以致乱者。北面，臣也；南面，君也。盖君道无为，臣行君之令而致之民，果于自用，所以不免有祸害。尧观乎华，山名。华封人，守封疆者，曰：嘻，圣人！请祝圣人，使圣人寿。尧曰：辞。使圣人富。尧曰：辞。使圣人多男子。尧曰：辞。封人曰：寿、富、多男子，人之所欲也，汝独不欲，何耶？尧曰：多男子则多惧，惧其生乱也；富则多事，生心不已；寿则多辱，嫌其易侮也。是三者，非所以养德也，故辞。尧有不欲之心，便有意，非自然也。封人曰：始也我以女为圣人邪，今然君子也。天生万民，必授之职，多男女而授之职，则何惧之有？富而使人分之，则何事之有？夫圣人鹑，音真，居，无常所居，而鷇食，鸟初生者为鷇，母自哺之，无心于食。鸟行而无彰，鸟行虚空，过而无迹，无心自然之意。天下有道，则与物 03P037A 皆昌；天下无道，则修德就闲。千厌世，去而上仙，乘彼白云，至于帝乡。三患，少壮老也，如楞严恒河沙之喻，莫至，身常无殃，则何辱之有？封人去之，尧随之，曰：请问。封人曰：退已。世变越趋越下，借尧舜禹言之。尧治天下，伯成子高立为诸侯。尧授舜，舜授禹，伯成子高辞为诸侯而耕。禹往见之，则耕在野。禹趋就下风，立而问焉，曰：昔尧治天下，吾子立为诸侯；尧授舜，舜授予，而吾子辞为诸侯而耕，敢问其故何也？子高曰：昔尧治天下，不赏而民劝，不罚而民畏。今子赏罚而民且不仁，德自此衰，刑自此立，后世之乱自此始矣。夫子阖，音盍，行邪？无落吾事！落，荒废意，言无废吾耕事也。俋俋，音邑，俛首耕之状，乎耕而不顾。泰初有无无，无无乃主张此无者。有无名，天地之始即无也，所谓无名天地之始也。一之所起，有 03P037B一而未形，物得以生谓之德。无极与太极对，是亦有亦无，而无有之上有个主张之者，为一。一之所起，不惟无有，而亦无无，何有形？此个无无，物不得不可以为物。德之为言得也。天地之大德曰生。未形者有分，且然无间，谓之命。物生未形，若有分矣，然阴阳阖辟，往来不穷，却又分他不得，是则天之所以为命也。留动而生物，物成生理，谓之形。命本静而浑然，一无形象可见也。至元气留聚于此，则鼓动万物之出机，而物生矣。有物必有则，而理斯附焉，谓之形，则气不离理也。形体保神，各有仪则，谓之性。神以君形，然非形不栖，则形体也者，所以保其神。第四肢百骸与元神并运，莫不有当然一定之仪则，即神中之性也，而理亦何尝离气乎？性修反德，德至同于初，同乃虚，虚乃大。性即是德，何必反德？失性而后修，修即汤武反之也，故曰反德。后天之学到，亦同于先天之初，而本体无一毫之渣滓，故曰同乃虚。虚则何所不容，故曰虚乃大。合喙，音咒，鸣，喙鸣合，与天地为合。喙，鸟喙也。合喙鸣者，犹言众口一词也。民心虽愚，合之则圣，岂不与天地合德乎？其合缗缗，音泯，与吻同。若愚若昏，是谓03P038A玄德，同乎大顺。其合也缗缗然吻合无际，若愚若昏。老子所谓众人昭昭，我独若昏；众人察察，我独若闷。如是，则谓之玄德而同于大顺矣。大顺者，顺其自然而不以一私与之也。修性反德，其道如此。夫子问于老聃曰：有人治道若相放，相似也。可不可，然不然。以我之可明彼之不可，以我之然明彼之不然，言不苟同于众。辩者有言曰：离坚白若县，音玄，宇。若是则可谓圣人乎？离，分析也。辩者之言坚白异同纷纷，我能离析，若揭日月悬之天宇，非有过人之才智者不能。老聃曰：是胥易技系，劳形怵心者也。胥易谓庶人在官更番直事，技系谓居肆计功，皆劳形怵心，以才艺自累者也。执狸之狗成思，猿狙之便自山林来。执狸之犬，人思系之；便之猿，人思捕之。见圣人不以才智自见，终亦不以才智自累也。丘，予告若，而所不能闻与而所不能言。不能闻与不能言者何物？即无极也。前所云情出有无魔是也。凡有首有趾无心无耳者众。有首有趾，即自顶至踵之谓也。无心无耳者众，是无知无闻也。无心是无学道之根器，无耳是未遇仙师，若何而与天地合德，03P038B天地同久之道未闻也。有形者与无形无状而皆存者尽无。有形者何物？四体百骸也，精也。无形无状者何物？气也，神也。凡人劳其形而摇其精，不知炼精化气，炼气化神，故精竭而形尽矣。形尽而形形者亦与之俱尽。其动止也，其死生也，其废起也，其动止死生废起未尝异于人，此又非其所以也。所以者则与人异，所以即无形无状者。有治在人，忘乎物，忘乎天，其名为忘己。忘己之人，是之谓入于天。己为人物之统会，天又为己与人物之源头。谓世为治者多以己治人，以其知有物也。上古以人治人，胸中且不知有物，又安知有物之从出而为天乎？其惟形骸不隔，物我无间，方且堕肢体，黜聪明，并己亦忘之矣。名虽为人而实游于九天之上，人物不能出其范围中也。既曰忘天而又曰入天者，譬善溺者忘于渊而后能入于渊也。蒋闾葂见季彻曰：鲁君谓葂也曰：请受教。辞不获命，既已告矣，未知中否，请尝荐之。陈也，请以所言陈之。吾谓鲁君曰：必服恭俭，拔出公忠之属，举贤也，而无阿私，心无偏党也，民孰敢03P039A不辑！音集，安也。季彻局局然，大笑貌，笑曰：以下言有心之害道。若夫子之言，于帝王之德，犹螳蜋之怒臂以当车辙，言力小不足以任大事也，则必不胜任矣。且若是，则其自为处，言其自为所处之地如此，危其观台，多物将往，投迹者众自持恭俭，用人公忠，心无偏党，民各安堵，不可谓非善治也。然而帝王之道，贵无为而贱有为，故季彻笑闾葂，恐其所行未必能如其所言。有似螳螂怒臂以当车辙，识者知其必不胜任矣。又似高其观台，能耸动人物，投迹于一时者虽众，却不能瞻仰于久远也。蒋闾葂虎星号页，虎星号页，音隙，惊貌，然惊曰：易曰震来虩虩，注谓蝇虎进退多惊。葂也汒，茫同，若于夫子之所言矣。闻此言而不知也。虽然，愿先生之言其风也。犹言遗风，愿言其略之意。季彻曰：大圣之治天下也，摇荡，化导之意，如草木摇荡于春一般，全无作为处，民心，使之成教易俗，举灭其贼心，有为之智，而皆进其独志，若性之自为，而民不知其所由然。圣人顺民心之自然，使之自得其性，成教易俗。03P039B。所谓鼓之舞之以尽神也。泯灭其相戕相贼之心，而进其朝彻独见之志，大顺大化，若性之固有，而忘帝力于何有矣。若然者，岂兄尧舜之教民，溟涬，音幸，俛首甘心之意，然弟之哉？欲同乎德而心居矣。大圣之治若是，则岂兄尧舜之道而弟溟涬之德哉？盖尧舜有心而出治，溟涬之民无心而自然者。欲者，圣人欲民之同归于德，而各得其所安矣。子贡南游于楚，反于晋，过汉阴，见一丈人方将为圃畦。种菜蔬曰圃，畦，圃之界限也。凿隧而入井，抱瓮而出灌，搰搰，音窟，劳貌，然用力甚多而见功寡。子贡曰：有械于此，一日浸百畦，用力甚寡而见功多，夫子不欲乎？为圃者仰而视之曰：奈何？曰：凿木为机，后重前轻，挈水若抽，数，音朔，如泆，音溢，汤。言取水之易也。其名为槔，音高，桔槔也。为圃者忿然作色而笑曰：吾闻之吾师，有机械者必有机事，有机事者必有机心，机心存于胸中，则纯白不备。机械，器也。03P040A。用之则为机事，所以用之者心也。机心存则方寸扰扰而不纯，不纯故不白也。白如虚白之白。纯白不备，则神生不定，神生不定者，道之所不载也。神生，犹言神发也。盖本体纯粹，自然光明透彻，而可以载道。纯白不备，则日见其纷纭而摇摇靡定矣，道奚由以载哉？吾非不知，羞而不为也。子贡瞒然惭，俯而不对。有间，为圃者曰：子奚为，即奚有之意，者邪？曰：孔丘之徒也。借圣人以自重。为圃者曰：子非夫博学以拟圣，言希圣也，於于，夸毗之貌，以盖众，犹云盖世，独弦哀歌，自诵自歌，以振响于天下也，以卖名声于天下者乎？汝方将忘汝神气，堕汝形骸，即泯其机心于不用，而庶几乎！而身之不能治，而何暇治天下乎？子往矣，无乏，荒废也，吾事。子贡卑陬，音邹，愧恧之貌，失色，顼顼，音旭，自失之貌，然不自得，行30里而后愈。其弟子曰：向之人何为者邪？夫子何故见之变容失色，终日不自反，03P040B，言不复其常也，邪？曰：始吾以为天下一人，指夫子言，耳，不知复有夫人也。吾闻之夫子，事求可，功求成，用力少，见功多者，如桔槔之类，圣人之道。今徒不然。汉阴丈人独不然。执道者德全，在天为道，在人得之则为德，故执道则德全。德全者形全，德内也，形外也，故内全外自全。形全者神全，形，神之舍也；神，形之主也，舍不坏则主有所依。神全者，圣人之道也。托生与民并行而不知其所之，汒乎淳备哉！功利机巧必忘夫人之心。若夫人者，指汉阴丈人言，非其志不之，非其心不为。虽以天下誉之，得其所，所言行于世曰得其所谓，謷然不顾；以天下非之，失其所谓，所言不行曰失，傥然不受。天下之非誉，无损益焉，是谓全德之人哉！我之谓风波之民，易动也。反于鲁，以告孔子。孔子曰：彼假，托也，即事即道之谓，修混沌氏之术者也，上古无为之世。识其一，不知 03P041A其二，心不分也；治其内而不治其外。夫明白入素，无为复朴，体性抱神，以游世俗之间者，汝将固惊邪？言汝未知此道，宜乎惊异也。且混沌氏之术，予与汝何足以识之哉？谆芒，未雕未琢之人也，将东之大壑，海也，观海亦浮海之意，适遇苑风，囿内之风，于东海之滨。苑风曰：子将奚之？曰：将之大壑。曰：奚为焉？曰：夫大壑之为物也，注焉而不满，酌焉而不竭，吾将游焉。苑风曰：夫子无意于横目之民乎？横目为人，禽兽则直目矣。愿闻圣治。谆芒曰：圣治乎？官施而不失其宜，无旷职也；拔举而不失其能，无遗贤也；毕见其情事而行其所为，人各输其情实而无浮行也；行言自为而天下化，所行所言自为而似非为人也，无心为人而天下自化。手挠顾指，手一动，随所顾而指之，四方之民莫不俱至，丕应徯志也，此之谓圣治。愿闻德人，全德之人，视圣治又高。03P041B 曰：德人者，居无思，行无虑，动静无所容心也；不藏是非美恶，所谓不思善不思恶也。四海之内共利之之为悦，共给之之为安，寄蜉蝣于天地而不知有其身。怊，音超，乎若婴儿之失其母也，泛泛乎不知其所依；傥乎若行而失其道也，傥乎，沉吟貌，行不知其所归，无心于事也。财用有余而不知其所自来，饮食取足而不知其所从，无心于求，故人不见其乏而常至足也。此谓德人之容，德人忘功。愿闻神人。曰：上神乘光，上神者，神上升而日月之光反乘于下也；与形灭亡，虽有形而若亡，所谓入金石无碍者；此谓照旷，泰宇发光，昭彻空旷，无复形拘。致命尽情，致命，致其天命之谓性之命也；尽情，尽其发而皆中节之情也。天地乐，音洛，而万事销亡，致虚之极；万物复情，芸芸归根；此之谓混冥，混则合而为一，则照亦俱忘，忘即所谓明性混沌是也。门无鬼与赤张满稽观于武王之师。赤张满稽曰：不及有虞氏乎！故离此患也。不及有虞之揖 03P042A 逊，故使天下罹此征伐之患。门无鬼曰：天下均治而有虞氏治之邪？其乱而后治之与，音余？赤张满稽曰：天下均治之为愿，而何计以有虞氏为？天下均治，则人人各足其愿，何为计有虞氏之德而以元后尊之也？分明是乱而求治于虞也。有虞氏之药疡，音羊，也，秃而施髢，音替，病而求医。无疡何以药为？不秃何用髢为？不病何用医为？喻乱而求治者，孰若无庸于治，与天下相安于无事之为乐哉？孝子操药以修慈父，其色燋然，圣人羞之。操药以疗父，心非不善，终不如无病不药，可无忧色。以羞者，羞其心之日烦，不如混沌氏无心于治之为乐也。至德之世，不尚贤，不使能，未有贤能之名，故曰不尚不使。上如标枝，高处而无临下之心。民如野鹿，放旷而无相忌之嫌。端正而不知以为义，忘义也；相爱而不知以为仁，忘仁也；实，相与以诚，而不知以为忠，忘忠也；当，事得其当，而不知以为信，忘信也；蠢动而相使，互役，不以为赐，忘恩也。是故行而无迹，事而无 03P042B 传。行无畔岸，故无迹也；事无歆羡，故无传也。斯世也，斯民也，何有于乱，而亦何求于治乎哉？总形容上古风气，见武不及虞，虞不及上古。司世道者，使人人有庄氏之用心，则上古可坐致矣。孝子不谀其亲，忠臣不谄其君，臣子之盛也。亲之所言而然，所行而善，则世俗谓之不肖子；君之所言而然，所行而善，则世俗谓之不肖臣。而未知此其必然邪？诘问之辞，正言其必然也。自我言之，人固不可苟同于君亲，尤不可苟同于世俗。世俗之所谓然而然之，所谓善而善之，则不谓之道，音导，谀之人也。乃不以导谀之人目之。然则俗故严于亲而尊于君邪？不忠不孝之律甚大，故不肯受。谓己道人，则勃然作色，不肯受谄谀之名。谓己谀人，则怫然作色。而终身道人也，终身谀人也。世俗之人，恶人之导谀乎君亲，而悦人之导谀己，己恶导谀之名，终身为导谀之实，何为君亲谋则是，而自为谋则非耶？合譬饰辞聚众也，广为譬喻，令人易晓，巧为润色，令人易听，聚天下之学者而归03P043A 己矣。是终始本末不相坐。犹言别有一般道理，各自不相掩也。垂衣裳，设采色，动容貌，以媚一世，而不自谓道谀。习儒者之衣冠文物以媚世，而不自谓导谀也。与夫人之为徒，通是非，而不自谓众人，愚之至也。众是亦是，众非亦非，与庸众为徒，而又不以庸众自居，非愚之至乎？知其愚者，非大愚也，愚于理而不愚于自知。知其惑者，非大惑也，惑于事而不惑于自见。大惑者终身不解，大愚者终身不灵。犹晓也。三人行而一人惑，所适者犹可致也，惑者少也；二人惑则劳而不至，惑者胜也。而今也以天下惑，予虽有祈向，音向，不可得也，不亦悲乎！天下惑，吾不知其惑于道术乎？惑于治术乎？儒惑乎？释惑乎？道惑乎？儒者只知述唐虞三代之德，尚有为也，而不知太古之世犹有无为之教，则儒惑也。禅家只知明心见性，不知性命双修，然后为真释，则释惑也。旁门只知枯坐导引以求长生，不知大道不离阴阳，然后为玄之又玄，则道惑也。庄老之作《南华经》，谆谆然以祈向与人言，而谁从之？不亦 03P043B 悲乎！大声不入于里耳，大雅之音，非里巷之耳所乐闻。折杨皇荂，里巷之曲名也。俗言胜则至言隐矣。则嗑然而笑。是故高言不止于众人之心，止，入也，住也。至言不出，俗言胜也。至言之晦，俗言之胜招之也。以二缶钟惑，而所适不得矣。秦乐瓦器也。设有二人击钟以为音，人必喜其新声而为其所惑，古乐不行矣。此以乐喻。而今也以天下惑，无人不惑也。予虽有祈向，其庸可得邪？知其不可得也而强之，又一惑也。天下惑，是惑于治术与道术也。予欲以子之祈向无为与金丹大道而强之，奈天下尽大惑，终身不解，不可得而强之何？故莫若释之而不推，求也。不推，谁其比，同也，忧？比者，合同之意。盖不推，已知天下无人矣，而又望其谁与我同忧哉？庄老忧世之心有如此。语意含蓄，似结非结，正文章家三昧法也。厉之人，丑恶人也，中添一之字，文法便古隽。夜半生其子，遽取火而视之，汲汲然唯恐其似己也。恶人尚自知其恶，乃大愚大惑之人，至终身不解不灵，曾厉人之不若矣。百年之木，在山林，于03P044A性无伤也。破为牺尊，青黄而文之，其断在沟中。比牺尊于沟中之断，则美恶有间矣，其于失性一也。木之所遭，虽有贵贱之异，而均为贼其生生之性则不异。跖与曾史，行义有间矣，然其失性均也。牺尊青黄，以况曾史之修；沟中之断，以况盗跖之污。二者虽所殉有利义之殊，而失真则一。且夫失性有五：一曰五色乱目，使目不明；二曰五声乱耳，使耳不聪；三曰五臭熏鼻，困惾，音圈，中颡，气味上达颡额；四曰五味浊口，使口厉爽；五曰趣舍滑，音骨，薄乱也，心，使性飞扬。此五者，皆生之害也。而杨乃始离跂，即踶跂，自以为得，非吾所谓得也。彼杨者曾不讲于复性之学，而离跂于仁义之间，趣舍滑心，不以为失，而反以为得，自我言之，直因而已矣，可为得乎？夫得者困，可以为得乎？则鸠鸮之在于笼也，亦可以为得矣。夫杨以一偏之说自困者也，而乃日自得，以此为自得，则鸠鸮在笼，亦可以为得矣。且夫趣03P044B舍声色以柴，音字，积也，其内，有欲以障其内，皮弁鹬，音聿，冠搢，执也，笏绅，大带垂者，修，长也，以约其外，有系以束其外。内支盈于柴，字，栅，塞，外重纆缴，灼，睆睆然在纆缴之中。支，拄也；盈，充塞也。内支盈于声色之柴栅，外束缚于衣冠之纆缴。睆，音板，睆睆然，明也。而自以为得，则是罪人交臂，束其手也，历指，困其指也，而虎豹在于囊槛，亦可以为得矣。且夫趣舍声色以下，所以嘲万世而下无道德而富贵者，内多欲以自欺，外巍冠以欺人。上得罪于君，不知无为而治也；下得罪于民，并有为之治亦不克称也；前得罪于圣贤，内多欲必不能外施仁义也；后得罪于名教，服之不衷，身之灾也。庄老指之为桎梏之罪人，拟之为监槛之虎豹，所以轻贱而痛恶之者极矣。然往往有善终者，何也？不知此辈能逃法谴，而必不能逃理谴。法谴，人王司之，可以幸而免；理谴，天王司之。所谓免人道之患者，必不能免阴阳之患，即天网恢恢，疏而不漏是也。复圭子曰：大莫大于天地，尊莫尊于道德。圣人道兼覆载，故03P045A得而并称焉。盖天地虽大，无私覆载，其化均也；万物虽多，天生天杀，其治一也；人卒虽众，各君其君而民其民，其主君也。君有侯王之分，原于其德之大小。为之者人，而成之者天。天为玄天，而君有玄德，故曰玄古之君天下，乃三皇之世，无为也。其德则天德也，其道则天道也。持此道以观言与分，则君明于上，臣良于下；持此道以观能与泛应，则百官称职而万物不害。天地人合而为一者，德也；推之万物而无不准者，道也。以居上治人之事，宜安能与全民用之艺技通？烦乎末若技兼于事，听其事之自然也；事兼于义，因其义之当然也；义兼于德，本之于继善成性也；德兼于道，出之无极而太极 03P045B 也。道兼于天，自然而然。天者，天理也，故无欲而天下足；天者，天然也，故无为而万物化。无欲无为，何渊静也！天下足，万物化，而百姓乃大定矣。记曰：通于一而万事毕，即识得一万事毕之谓也。无心得而鬼神服，即造化能役有识，不能役无识之谓也。一即道也。道虽覆载万物，惟君子为能去其知觉，刳心而载道焉。故君子有无为之为，无言之言，爱人之仁，不同之同，不异之宽，无不有之富，无不执之纪，卓然自树之立，众美咸具之备，不以物挫志之完。若而人也，明此十者，金自在山，珠自在渊，外富贵，齐夭寿，一穷通，平隐显，视万有第藏府之故物，而何有参差？视死生第昼夜之梦觉，而安见殊途？此03P046A 道寂然无声也，而实能声天下之声。以道为定在金石，不考何以不鸣？以道为定在考者，倘考虚空，何以无声？是万物皆不能定道之处所也，惟王德之人知之。学有本源，故其知如神；其德普博，故其应物亦圆。人知有形生于无形，而不知德立则道自明。视乎有独见，内视之谓明也；听乎无声有独闻，反听之谓聪也。无物之中而能物物，神之又神而能神神，此何以故？将以为无乎？无能生有，盖有供有则有限，无供有斯无穷。将以为有乎？有终归无，驰骋而莫所归必易竭，时骋而要其宿，是有宗，能大能小，能长能短，能修能远。此道保之而不失，上德无为，纯乾之体也；失之而思还其故物，下03P046B 德有为，取坎填离之人也。黄帝游乎赤水之北，丹经名为产药之川源；登乎昆仑之而南望，旋归，已得大道而返，反曰遗其玄珠者，何也？先师云：玄珠飞到昆仑上，子若得之求罔象。又名太阴玄珠，又名朱衣仙子、绛阙丹霞，又曰南天赤凤髓、紫府火龙脂、曲江春、雪海乌、蟠桃、瑶池天酒、赐美金花，总不外此妙香。身中包含混沌先天之灵，返还命宝之丹。此珠不可以知识求，不可以明察见，不可以议论探，第使象罔乃能得之。象则非无，罔则非有，非有非无，仙家之真火候也。此珠自外而来，从虚而生，在坤兑而不在乾巽，乃先天之气，名曰玄酒。醉道元翁靠道友扶持德行，因乃能得也。尧问于03P047A 许由，问其治天下之道也，而许由危之，谓道不可以有心求，不可以聪明得也。天无为也，人有为也，以有为而拟无为，必不得之数也，故曰乘人而无天。本身而异形，则不能无我；尊知而火驰，则不能去知与故。是以为天下所役，物有结之而不能自解也。四顾而物应，物未能忘我也；方且应众宜，我未能忘物也。与物化，则逐物而迁；未始有常，则失其常然之我。夫何足以配天乎？虽然，有族有祖，谓啮缺亦尝闻道者，可为众父，众人之首也，而不可为众父父，众首之首也。君道贵无为而啮缺不能，所以为治之魁、乱之率也。不能以无为致其君，所以为北面之祸；人君欲以有为而行臣之道，所以为南03P047B。面之贼。尧观乎华，乃庄子涉世之经济也。封人教之以授职于多男，则分各有定而人不乱；富而分之于众，则知足常足而心无事。鹑不择居，鷇不择食，鸟行虚空，皆无心自然之意。圣人处世亦复如是。天下有道，与物皆昌，即吾儒有道则见；天下无道，修德就闲，即吾儒无道则隐。至于厌世，教尧乘云而入帝乡，可见华封人亦非凡人也。奈世变越趋越下，故又借尧舜禹以明之。尧犹不用赏罚而民劝畏，禹用之而尚不胜。自此以后，天下未免多事。伯成子高之辞为诸侯而耕也，殆超然免于评论哉！太易者，未见气也；太初者，气之始也。然则太初之无即太易也，有无无又所以主张此太易者。太始03P048A。者，形之始也。有无名，即无名天地之始是也。才言无便与有对，才言有便一之名起。以上为太初气之始。有一而未形之一，即太初也。物不得不可以为物，及其物得以生，谓之德。德之为言得也，天地之大德曰生也。未形之时，万理皆具，分阴分阳，各有修理，可以分别，然根阴根阳，却又无间，分他不得，则是天之所以为命也。留，凝也。留动而生物，鼓万物之出机也。物既生矣，则生生之理随物各正，一成而不可易者，即太始形之始也。既有形矣，必有形形者。形形者，神也。形以神为君，神以形为宅，故曰形体保神。神即道家之元神，佛氏之元性也。各有仪则谓之性，如有物必有则也。修性者贵反乎德，03P048B。德至则同于太初之无无。同乃虚者，神反于虚也。虚则何所不容，何所不纳，故乃大。有心于同，终涉于有，如何可同？其要则无心自然尽之矣。故合喙而鸣。合喙，不言也；鸣，言也。既以不言而言，则言犹不言矣，即与天地合德可也。以其缗缗然若愚若昏，如是则谓之玄德，行且入于无碍之境而同于大顺矣，即老氏乃至大顺之谓也。夫子问于老聃，问至人之道也。可不可，然不然，饰智以求异也。离折坚白若悬宇，示心事昭然也。何异以形相易，以技相系，疲薾形骸，惊怵心神，犹猎犬被系，猿狙入槛，皆因技能而致患耳。见圣人不以才智自见，终不肯以才智自累也。予告若以所不能闻与所不能言。03P049A。者何物？则性与天道也。凡有首有趾，自顶至踵也，可谓有人之形矣；无心无耳者众，是无知无闻也，可谓无人之情矣。有形者与无形无状而皆存者，践形尽性之圣人也；尽丧其无形无状者，则凡民也。然吾所谓尽无者，动止、死生、废起，人之物于物也，而其所以然则天也。夫唯忘物者为能忘天，亦唯忘天者为能不有乎己。而天人合一，已是天梯若掌中矣，是之谓入于天。将闾葂之告鲁君，恭俭用贤，心无偏党，自以为安民之道至此止矣。而季彻笑之者，犹螳螂之怒臂以当车辙，而不知其不胜任也；犹危其观台以招众往，而不知其不可久也。夫帝王之德，贵无为而贱有为。其治天下也，易风移03P049B俗而民不知。若然者，岂兄尧舜之道而弟溟涬之德哉？不过欲民之同归于德，而溟涬乃鸿之世，无为之治，即云将篇大同乎溟涬也。至尧舜则有为也。子贡游楚反晋，见汉阴丈人抱瓮灌畦，可谓劳矣，而羞为子贡之机械。夫机械犹小也，因而有机事，所贻累不亦多乎？机事犹外也，因知其有机心，所点染不亦甚乎？太上云：灵台无物谓之清，一念不起谓之静。清静则无机心，虚室生白，放无极神光，照彻十方矣。若有一毫机心内存，则纯白不备而神生不定，犹言神不守舍也。大道之所不载，汉阴丈人岂屑为此机械之事乎？犹教子贡以忘神气，无心也；堕形骸，无我也。必先治身而后能治天下。03P050A。子贡始悟事求可，功求成，用力少而见功多者，非圣人之道也。执道者德全，德全者形全，形全者神全。丈人之道，盖全神之道也，而岂识有机械？若而人也，惟行吾心志之所为，而不知有非誉，其德全也。凡闻其机心机事等语，未有不为丈人所摇动者，故我谓之风波之民。夫子一闻其言，谓丈人为假人事以修混沌氏之术。混沌乃上古之君，纯乎道德者也。守其一而心不二，治其内而所全者德也，不治其外而所忘者物也。丈人惟纯白备而入于太素，无为而还之朴，体性抱神，以游世俗之间也。今非混沌之世，予与汝何足以识混沌之术哉？谆芒者，谆谆芒芒，有意于治世之人也。将之大壑，大壑03P050B即海若也。适遇苑风者，风化之寓言也。大壑之为物，注焉而不满，状其无涯之量也；酌焉而不竭，形其渊泉之深也。吾将游焉。然则至治将何如？官无旷职，举无遗贤，人各抒其情实而无弗行，无心为人而天下自化，一顾一指而四方之民莫不丕应徯志。若德人则不然，居无思，行无虑，不藏是，安有非？不藏美，安有恶？四海之内，共利其利而悦，共给其给而安。失之如婴儿之失慈母，如行人之失道。财用饮食余足而不知其所从来，德人忘功也。若神人则更有进焉。上神乘光，所谓遂于大明之上是已；与形灭亡，所谓入于之门是已。此谓照旷，光明所烛，山河大地靡所不照，而神人不自以为照03P051A也，唯有心旷神怡而已。致命，使山河大地无人不各正其命也；尽情，使山河大地无人不各得其情也。天地乐，上下与天地同流也。万事销亡，静而与阴同德焉；万物复情，动而与阳同波焉。销者不知，复者不知，销之复之者亦不知，此之谓混。其神人之忘矣乎！武王革命之师，不及有虞之揖逊，何哉？赤张满稽而后知之。乱而后求治，是有虞氏之药疡也。秃而施髢也，病而求医，孝子操药以修慈父，总不如无病而不必药、无乱而不必治之为乐也。故圣人羞之。至德之世，不尚贤，不使能，无拣择也。上如标枝，无临下之心；民如野鹿，亦无仰上之念。有端爱实当之事，而无仁义忠信之名。蠢动互相役03P051B。使，使者不知，为所使者亦不知。是故太古之世，行而无迹，非无实迹也，不着迹耳；事而无传，非无可传也，不留传耳。季世之人，亦知不谀不谄为孝忠之盛，面从君父之言行为孝忠之衰，何独人诺而诺，人趋而趋，而不谓之导谀也？世俗之人，恶人之导谀乎君亲，而悦人之导谀乎己，以恶导谀之名，终身为导谀之实。世俗固无定见，庸人不足道也。又有一等好异之士，合譬饰辞，聚众讲学，其说自相矛盾，标榜以取媚，而不谓导谀。学其学者，亦是其是而非其非，堕其愚而不觉。知其愚者，不为彼所愚也；知其所惑者，不为彼所惑也。惑者少，犹可以不惑而易惑；惑者多，恐并不惑而亦惑矣。大惑者终03P052A。身不解，则无解之日矣；大愚者终身不灵，则无灵之时矣。而今也以天下惑，儒无真儒，性命通三教、天人达一途者谁乎？道无真道，自古神仙栽接法，能知人老有医药者谁乎？释无真释，人知观音坐莲上，能知莲里产观音者谁乎？虽有真人，以大道解其惑，必不信也。何也？大声不入于里耳，高言不止于众人之心，至言不出，俗言胜也。假二人一击而一击钟，人必惑于新声而不适雅乐矣。厉之人犹自知其厉，何大惑者不自知其惑也？牺尊青黄，以譬曾史之修；沟中之断，以譬盗跖之污。性修反德，而德同于初，乃所以为得。今亦恶分别曾史盗跖于其间哉？夫真色不色，五色乱之；真声不声，五声03P052B。乱之。然则五臭熏鼻，五味浊口，趣舍滑心，亦若是而已。心无趣舍，以趣舍滑乱其心，则自然之性失矣。彼杨者不闻道，趣舍滑心者也，以其说自困，而乃曰自得，则鸠鸮之在笼亦可以为得矣。夫无道德而富贵者，以趣舍声色填塞其胸次，冠弁搢绅以拘束其四体，内充盈于柴栅，外重之以纆缴，人见其自苦如此，而彼自以为得，则罪人交臂历指，与虎豹在囊槛，亦可以为得矣。夫夫也读南华至此，当解其外约，脱其内柴，访一识象罔之道友，与之共索玄珠，同登昆仑也，又何难之有哉？03P053A。外篇天道第13。此篇以天地为宗，以道德为主，以自然为用。本在于上，末在于下；要在于君，详在于臣。天道运而无所积，故万物成，天以一气周流而成就万物；帝道运而无所积，故天下归，帝以一德洋溢而联聚万民；圣道运而无所积，故海内服，圣王以一诚推心志复血脉与一世相贯彻而摄服四海。明于天，通于圣，六通四辟，辟与闢同，谓六合四方洞达无碍也。于帝王之德者，其自为也，昧然无不静者矣。六通四辟则明也。明以暗为基，所谓明道若昧也，昧则归于静矣。圣人之静也，非曰静也善，故静也。万物无足以铙，音挠，心者，故静也。其本自静，非静之而后静也。盖万物得我以生，我则不生，万物孰能挠之？不挠则静矣，静则定而慧生焉。水静则明烛须眉，平中准，大匠取法焉。水静犹明，而况精神！圣人之心静乎！天地之鉴也，万物之镜也。静字 03P053B 乃一篇主张，而以精神二字贯之，则非枯寂之静矣。鉴镜均明也，水镜生明，所照有限；心镜生明，其照无穷也。夫虚静恬淡寂寞无为者，天地之平而道德之至，故帝王圣人休焉。止也。休则虚，虚则实，实者伦矣。止则心中无物，故虚。虚则真空之中妙有生焉，故实。实则一实万分，敦化川流，脉络分明，自有条理，所谓伦也。虚则静，静则动，动则得矣。虚者静之体，动者静之生，所谓一动一静，互为其根也。静则无为，无为也则任事者责矣。谓责成于己，盖群才万品，各任其事而自当其责，无为而无不为也。无为则俞俞。俞俞者，忧患不能处，年寿长矣。俞俞，愉愉也，悦乐之意。无为则能静能应，常静而常愉，忧患不能入而精神完。年寿长矣。夫虚静恬淡寂寞无为者，万物之本也。明此以南乡，尧之为君也；明此以北面，舜之为臣也。以此处上，帝王天子之德也；以此处下，玄圣素王，有德无位之名，之道也。以此退居而间，音闲，游，江海山林之士服。03P054A 以北进为而抚世，则功大名显而天下一也。所谓动则得而任事者责，盖如此。静而圣，动而王，即内圣外王也。无为也而尊，尊，贵也。言天下之道，莫贵于无为也。朴素而天下莫能与之争美。静则不动矣，而能使群动，故无为而尊；朴素则无文矣，而至文者出，故莫与争美。夫明白于天地之德者，此之谓大本大宗，与天和者也。所以均调天下，与人和者也。天和，与天为徒者也；人和，与人为徒者也。与人和者，谓之人乐。音洛。与天和者，谓之天乐。和则乐从生焉，故曰天乐人乐。庄子曰：吾师乎！指虚静。吾师乎！音齑，万物而不为戾，万物变化生死，日物自尔，非吾师之暴戾也。泽及万世而不为仁。仁者无不爱，至人无恩，故人不知其仁。长于上古而不为寿，覆载天地、雕刻众形而不为巧。巧者，为之妙耳。无为，故靡所称巧，乃庄子所师。此种学识劈破千圣传心之秘。此之谓天乐。乐非外至，故曰天。故曰：知天乐者，知者与天为徒，默与之契，非但闻见知之而已。03P054B 其生也天行，行乎天理之自然，而我未尝生；其死也物化，若万物之变化，而我未尝死。静而与阴同德，阴不能死我；动而与阳同波，阳不能生我。所谓阴阳在我手也。故知天乐者，无天怨，无人非，以其何尝在彼也。无物累，无鬼责。以其未尝在我也。故曰：其动也天，其静也地，所谓宇宙在我手也。一心定而王天下；其鬼不祟，鬼出见人曰祟，不祟，言藏而不露也。其魂不疲，精神不倦曰不疲。一心定而万物服。言以虚静推于天地，通于万物，此之谓天乐。天乐者，圣人之心，以畜天下也。我心常静，则万物之心通矣。通则服，不通则叛。圣人之心所以畜天下者，奚为哉？天乐而已。夫帝王之德，以天地为宗，以道德为主，以无为为常。天地道德，不过无为之理而已。无为也，则用天下而有余；有为也，则为天下用而不足。无为则以一人用天下，而天下为之用，故有余；有为则以天下用一人，而一人为之用，故不足。俱指帝王言。故古之人贵乎无 03P055A为也。上无为也，下亦无为也，是下与上同德，下与上同德则不臣；下有为也，上亦有为也，是上与下同道，上与下同道则不主。上必无为而用天下，下必有为为天下用，此不易之道也。斧能刻木，而运斧者工也；臣能任事，而用臣者君也。盖君道无为，臣道有为，君逸臣劳之义也。若主代臣事，则非主矣；臣秉主道，则非臣矣。故各司其任，则上下咸得其宜，而无为之理可坐致矣。故古之王天下者，知虽落，与络同，包络也。天地，不自虑，天下为之虑也。也；辩虽雕万物，不自说也，天下为之说也。能虽穷海内，不自为也，天下为之为也。天不产而万物化，地不长而万物育，帝王无为而天下功。天地不产不长，而万物自化自育；帝王无为，而天下自乐自利。孰居无事而主张是？孰居有事而运用是？则道以提挈之也。故曰：莫神于天，莫富于地，莫大于帝王。故曰：帝王之德配天地。此乘天地，驰万物，而用人群之道 03P055B 也。本在于上，末在于下；要在于主，详在于臣。又自无为有为翻出本末示人，说有为为末，当知无为为本。前言明此以北面，舜之为臣，则臣当无为矣。又言末在于下，详在于臣。前言其心，此言其分也。三军五兵之运，德之末也；赏罚利害，五刑之辟，教之末也；礼法度数，等差。刑名，名物也。比，类例也。详，纤悉也。治之末也；钟鼓之音，羽旄之容，乐之末也；哭泣衰，音催。绖，音迭。隆杀之服，哀之末也。此五末者，须精神之运，心术之动，然后从之者也。精神心术，五末之本，而静虚无为，又保精神、明心术之本也。养其本，则末从之矣。末学者，古人有之，而非所以先也。所先者，在虚静无为而已。君先而臣从，父先而子从，兄先而弟从，长先而少从，男先而女从，夫先而妇从。夫尊卑先后，天地之行也，故圣人取象焉。荀子讥庄子蔽于天而不知人，观此，则庄子岂不知于人欤？因上一“先”字、一“从”字，说出许多名分，见得道有自然之序，当 03P056A 先者先，当后者后，故曰行也，何曾与如意？天尊地卑，神明之位也。春夏先，秋冬后，四时之序也。万物化作，萌，芽也，区，别也，有状，盛衰之杀，非一时而盛，一时而衰也。其有渐次第差等也，变化之流也。夫天地至神，而有尊卑先后之序，而况人道乎？宗庙尚亲，昭穆有序；朝廷尚尊，官职有序；乡党尚齿，长幼有序；行事尚贤，承乘有序；大道之序也。语道而非其序者，非其道也；语道而非其道者，安取道？语道尚其序，道而非序，安取于道哉？此发明本末要详之旨。是故古之明大道者，先明天而道德次之。天者性命之极，先明于天，则本立于上，而末学自可次第而举。而道德次之者，以道之大原出于天，德则行道而有得焉者也。道德已明而仁义次之，祖老子失道德而后仁义来。仁义已明而分守次之，职守也。盖朴散为器，圣人用之则为官长，故次之。分守已明而形名次之，形以彰之，名以命之。形名已明而因任次之，因其才职而任使之。03P056B。因任已明而原省次之，原，宥也；省，试也，所以别人官之能否。原省已明而是非次之，省察明则是非定。是非已明而赏罚次之，是非明则赏罚加。赏罚已明而愚知处宜，处之得宜；贵贱履位，官之各当其才；仁贤不肖袭情，袭如礼记袭裘之袭，又如袭职之袭，露也，君子小人各露其情实也。必分其能，必由其名，名当其实。以此事上，以此畜下，以此治物，以此修身，知谋不用，必归其天。事事协于理而无容心，皆归于自然而已。此之谓太平，治之至也。故书曰：有形有名。形名者，古人有之，而非所以先也。先者其本始也，非所先者其末学也。古之语大道者，五变而形名可举，五行变化而后万物生。不知五行之变者，则制礼作乐，文物以纪之，声明以发之，而形名可举。九变而赏罚可言也，九为老阳，必变少阴，赏属阳，罚属阴。五行原从阴阳中生，不知阴阳之变态者，然后能行彰瘅之权，以赏善罚恶而示人。骤而语形名，不知其本，大道也；骤而语赏罚，不知03P057A。其始，大道也。倒道而言，不言大道而言形名；迕，音悟，道而说，不说大道而说赏罚，者，人之所治，安能治人？骤而语形名赏罚，此有知治之具，非知治之道。可用于天下，不足以用天下。此之谓辩士，一曲之人也。礼法数度，形名比详，古人有之，此下之所以事上，非上之所以畜下也。昔者舜问于尧曰：天王之用心何如？尧曰：吾不敖无告，不废穷民，苦死者，嘉孺子而哀妇人，此吾所以用心已。舜曰：美则美矣，而未大也。尧曰：然则何如？舜曰：天德而出宁，日月照而四时行，若昼夜之有经，云行而雨施矣。本天德以出治而万物咸宁，日月自照，四时自行，昼夜有常，云行雨施，天何心于物哉？而万物自成，所谓天道运而无所积也。尧曰：然则胶胶扰扰乎！子，天之合也；我，人之合也。夫天地者，古之所大也，而黄帝尧舜之所，03P057B，共美也。故古之王天下者，奚为哉？天地而已矣。孔子西藏书于周室，欲藏其所著之书，以为一代之信史。子路谋曰：由闻周之征藏，藏名，史有老聃者，史官，免而归居。夫子欲藏书，则试往因焉。孔子曰：善。往见老聃，而老聃不许，于是繙12经，繙者，反复经旨，以说老聃。中其说，言方及半，而老子以为太繁也，曰：太谩，愿闻其要。孔子曰：要在仁义。老聃曰：请问，仁义，人之性邪？性本静虚之中，寂然湛然，一物不着者。孔子曰：然。君子不仁则不成，不义则不生。仁义，真人之性也，又将奚为矣？老聃曰：请问，何谓仁义？孔子曰：中心物恺，与物同春，兼爱无私，此仁义之情也。兼爱属仁，无私属义。老聃曰：意，几乎后言！犹失言也。夫兼爱，不亦迂乎？无私焉，乃私也。夫子若欲使天下无失其牧乎？则天地固有常矣，日月固有03P058A明矣，星辰固有列矣，禽兽固有群矣，树木固有立矣。夫子亦放德而行，循道而趋，已至矣。必欲使天下无失其养，则万物各足其性，无为循放自然之道德而行，亦已极也。又何偈偈，音杰，劳力也，乎揭仁义，若击鼓而求亡子焉？逃亡之人，击鼓而求之，是速其亡也；犹之揭仁义而治天下，是速其乱也。意，夫子乱人之性也！士成绮见老子而问曰：吾闻夫子圣人也，吾固不辞远道而来愿见，百舍重趼，音茧，足跟厚皮也，而不敢息。今吾观子，非圣人也。鼠壤有余蔬，而弃妹，不仁也。生熟不尽于前，而积敛无涯。妹作昧。老氏主俭啬，以鼠壤有余蔬而弃于暗昧不明之地，可谓仁乎？生熟物用之不尽，而又积敛其末来，可谓俭乎？老子漠然不应，是以不答答之也。士成绮明日复见，曰：昔者吾有剌，讥剌也，于子，今吾心正郤矣，何故也？退也。言向有所训，今其心退然，安意受教也。老子曰：夫巧知神圣之03P058B人，吾自以为脱焉。巧知神圣之人，应答如流，吾自以为弗及。脱，失也，不及意。昔者子呼我牛也而谓之牛，呼我马也而谓之马。不知者谓太白若辱，随人呼我为牛马，犯而不与之校也。知之者谓德合天地，名为呼牛呼马，实为一坤一乾。易云：乾为马，坤为牛也。苟有其实，人与之名而弗受，再受其殃。名者，实之宾。苟有其实，斯人应以此名加，故不受名者再受其殃。吾服也恒服，吾非以服有服。名以加人，人之如衣服也。令名犹衣锦也，不美之名犹被褐也。老子自言褐吾服也，吾恒服褐，非别有不衷之服，故暂以此服而愚人也。被褐怀玉，自是老氏本色。士成绮雁行避影，侧身而行也，履行遂进，踵步而前也，而问：修身若何？老子曰：而，汝也，容崖然，崖，崖异也。而目冲然，突目而视，视之高也。而颡頯然，頯音仇，颡中央高而两头锐，言高露也。而口阚然，口呿之貌，言张口也。而状义然，踶跂自持之貌，言自矜也。似系马而止也，身定而神驰也。动而持，发也，一举动之间便持发若机栝，浑是机事所露。机，察而审，熟察而详审，浑然一03P059A团机心也。知巧而睹于泰，恃巧而骄泰见于外，巧于见泰，则拙于抱朴矣。凡以为不信。凡此十者，皆不实之征。边竟，音境，有人焉，其名为窃。边陲人不闻修身大道，纵有言语偶会粉点，皆窃盗所得，何足道哉？老子曰：夫道，于大不终，于小不遗，大包无外，细入无伦，故万物备。广广乎其无不容也，渊乎其不可测也。无不容，不可测，即中庸费而隐之意。形德仁义，大道无形，及其形而为德、为仁、为义，皆非形而上者也。神之末也，末对本而言，道之主宰为神。道无本，以虚静恬淡为本；道无末，以形德仁义为末。非至人孰能定之？定其本末也。夫至人有世，不亦大乎，而不足以为之累。天下奋，音柄，而不与之偕。神之定者，外物不足以尚之，故不以应世累。彼自操柄，我自行志，不与偕也。审乎无假而不与利迁，极物之真，能守其本。所以者何？审乎无假而不以利迁，而究极物之真实，而能守其本耳。无假即真也，本也，神也。故外天地，遗万物，而神未尝有所困也。外天地，出乎天地之外；遗 03P059B 万物，不与万物为伍也。此乃出世之士，不溺不焚，而神何困之有？通乎道，合乎德，退仁义，宾礼乐，至人之心有所定矣。以仁义为后而非所先，故曰退，其所先者道德也；以礼乐为宾，其所主者性情也。此乃至人之根本真实凝神处，而心大定矣。世之所贵道者，书也。书不贵语，语有贵也。世得古人一书，袭而藏之，以道载在此书，吾贵道，因贵书也。不知书仅言语而已，当更寻语之所贵也。语之所贵者，意也，意有所随。意之所随者，不可以言传也，而世因贵言传书。世虽贵之哉，犹不足贵也，为其贵非其贵也。意之所向，言不得而传，则言之与书皆不足贵矣。以此为贵，皆不足贵，故曰非其贵也。故视而可见者，形与色也；听而可闻者，名与声也。悲夫！世人以形色名声为足以得彼之情。夫形色名声果不足以得彼之情，书言之于意，犹形色名声之于情，情不可以形色名声得，意岂可以书言得乎？则知者不言，言者不知，而世岂识之哉？知道者不 03P060A 求之言与书，求之言与书，不知道也。老子此段欲人忘象忘言，不惟结上，亦以起下。桓公读书于堂上，轮扁，斫轮人，名扁，斫轮于堂下，释椎，音槌，凿而上，问桓公曰：敢问公之所读者何言邪？公曰：圣人之言也。曰：圣人在乎？公曰：已死矣。曰：然则君之所读者，古人之糟粕，糟烂为粕，已夫。桓公曰：寡人读书，轮人安得议乎？有说则可，无说则死。轮扁曰：设此轮扁一喻，正见意非言所能传。臣也以臣之事观之，斫轮徐则甘而不固，疾则苦而不入，不徐不疾，得之于手而应于心，口不能言，有数存焉于其间。徐，宽也；疾也。宽则甘滑易入而不坚，则苦涩坚持而难入。要在不疾不徐，自有分数存乎其间。数犹分寸也。臣不能以喻臣之子，臣之子亦不能受之于臣，是以行年70而老斫轮。古之人与其不可传也死矣。然则君之所读者，古人之糟粕巳夫。03P060B。陆西星曰：庄子之意，欲人离口耳，黜闻见，心领神会而得之意言象数之外，则有书无书同归影响，有言无言俱属筌蹄。若徒诵其言而忘其味，是得其糟粕而失其神髓，不免为轮人之所窃笑矣。复圭子曰：道何物也？动静互为其根者也。善言道者，静处不可见而先言其动，天得其常运者而成万物，帝与圣人得其常运者而天下归服。此皆道之运用也。有动者以为道之流行，必有不动者以为道之主宰，则圣人之心静也。水静犹可以明烛须眉、平中准，而况精神圣人之心静乎？静字乃一篇之主，而以精神二字贯之，则里面有运用功夫，而不徒为顽静已。若而人也，天地不出其范围，万物无逃其洞察，谓为天地之鉴也可，谓为万物之镜也亦可。则我命由我，法自我出，03P061A。而道由我行矣。夫静生于虚，一静则无所不静，故虚静恬淡寂寞无为者，天地之所取平，道德之所究竟，帝王圣人之所归休。休则虚实相生，虚则动静各得，静则以无为而无所不为，无为则心常愉而外患不能入，长生久视，道在此矣。此虚静恬淡寂寞无为者，乃万物之本。不惟尧得之而为君，舜亦得之而为臣。帝王天子有此德，不虚王于上；玄圣素王有此道，不虚处于下。可退而表仪乎山林，亦可进而显功名于天下。可以静而圣德隐，亦可以动而王业著。无为而群德不能与较尊，朴素而百家莫能与争美。此之谓大本大宗，天地人不能外也，则天和人和、天乐人乐，亦从此生也。庄子之师是 03P061B 何人者耶？分明指太上言。藏生于杀，故万物而不为戾；施泽于不知，故及万世而不为仁；履历不能考，故长于上古而不为寿；乾坤万有幸其所陶铸，故覆载天地、雕刻众形而不为巧。皆无为自然而然，此之谓天乐。若知天乐者，虚静恬淡，寂寞无为，与天为徒，默与之契。是故其生死动静与造化为卷舒。又此和乐之中，无怨无非，无累无责，不祟不疲，一静定而王天下，服万物。圣人之心，可以畜天下矣。明知帝王之德，即天地之德也。道德其主宰也，无为其作用也。有才而不露其才，无为也，而天下之才咸愿为我使，故用天下而有余；有才而自彰其才，有为也，而一人之才不能以周遍，故为天下 03P062A 用而不足。第无为诚足贵也，在上秉之为恭己，在下秉之为旷官。有为亦可善也，臣下行之为敬事，主上行之为代庖。上必无为而用天下，下必有为为天下用，此古今不易之道也。可见庄子之学亦与吾儒同，而非偏乎于无为者矣。故古之明王有落天地之知而无自虑之心，有雕万物之辩而无自说之辞，有穷海内之能而无自为之事，则天地之化育亦帝王之化育也，帝王之无为亦天地之无为也。故天之神、地之富尽归于帝王之大，而帝王之德配天地者，无为配之也。驰万物而用人群者，无为用之也。始者以无为为本，有为为末，而上下分；无为为要，有为为详，而主臣又分。故不知五兵五03P062B 刑为德教之末，何以索德教之本？不知礼法钟鼓为治乐之末，何以考治乐之本？不辨哭泣衰绖为哀之末，何以究哀之本？此五者皆精神心术之所流露，古人有之而非所先也。可见有为为后而无为为先。吾观之五伦前先后之不紊者，何也？圣人取象于天尊地卑之位，取法于春夏秋冬先后之序也。夫万物化生，尚有隆杀，盛者不顿盛，衰者不顿衰，而变化有渐，岂圣人尚亲、尚尊、尚齿、尚贤而无次序乎？道之大原出于天，故必先明天道，而后知道之原。行道而有得者谓之德，必明乎道德者，而天道始为我有矣。由是而仁义，而分守，而形名，而因任，而原省，而是非，而赏罚，各以次第而明者，其相03P063A。因之序也。由是而愚知，而贵贱，而仁贤，而不肖，处宜履位，各露其情而不袭，力必循名者，何也？咸由明道德之人事上畜下，治物修身，不用有为之人谋，而归无为之天道也。故书曰有形有名，即文物以纪之，声明以发之之谓也。治天下者所不能无，而第不先之耳。古之语大道者，必须知五行生克变化之理，而后形名可议，不然本之不知，末于何有？须知九为老阳，阴阳生克变化之机，而后赏罚可谈，不然始之不明，终于何有？即有强而语形名赏罚者，特知致治之具，而不知致治之道也。下之所以事上，非上之所以畜下也。闻尧之用心，闵田恤穷，哀寡慈幼，而舜犹以尧为未大也。本天德以宁民，03P063B。同日月之无私照，与四时为顺度，若昼夜之有经，明无不知也，云行而雨施，泽无不被也。舜性合乎天，而尧犹合于人也。自古之治天下者，未有不取法于天地者也。孔子西藏书于周室，翻12经以说老聃，而后聃厌其太谩，愿闻其要。孔子曰：要在仁义，仁义真人之性也。中心物恺，兼爱无私，此仁义之情也。老聃曰：夫兼爱不亦迂乎？无私焉，乃私也。若欲使天下无失其牧，未有拂天地之常，悖日月之明，乖星辰之列，乱禽兽之群，摇树木之立，而能放德而行，循道而趋者。揭仁义以示人，何异击鼓而求亡子？鼓越急而亡越远。噫！仁义乱人之性也。士成绮见老子而问曰：吾闻夫子圣人也，今观子非03P064A。圣人也，蔬有余而敛无崖。老子漠然不应。士成绮明日复见。老子曰：夫巧知神圣之人，吾自以为可脱焉。昔子呼我牛也而亦牛，呼我马也而亦马。有其实者，斯有其名，而弗受其名者，殃必及之。吾素被褐也，服此服，吾非别有不衷之服，故以被褐之服而愚人也。士成绮雁行避影，遂进而问修身若何。老子曰：而容崖然，而目冲然，与冲虚内视者异矣；而颡頯然，而口阚然，而状义然，与大辩若讷、抑抑威仪者又异矣。身似系马而意马未羁，其发若机括，未发而机心冲之，巧露而泰容睹。凡此皆不实之征也。若而人也，其边幅易尽也，底里易窥也，即有所闻所见，亦窃取之学问，而恶足以言修身？夫03P064B。子曰：凡物能大者必不能小，唯道大无终而小不遗，广乎其无不容也，渊乎其不可测也。甚矣哉，道之難明也。即形德仁義，特其末耳。惟至人者，能藐世界，薄權衡，屏寵利，任真而黜假，守本而忘末，神遊乎天地之外，超乎萬物之上，無往而非道德，而視仁義猶後也，禮樂吾賓也，其心惟定於道德而已。至人往矣，而神亦往，僅有書以遺於後。世人貴道，因貴書，不知書惟有言語之存，語以達意，意之所向，仍有書不盡言，言不盡意者，無乃貴非其貴乎？書之不能盡道，亦猶形色名聲不足以得人之情也。信哉！知道者不求之言與書也，求之言與書者不必知道也，而世豈識書之不足貴哉？後引輪扁之03P065A對，以為書不足貴之證。桓公讀書於堂上，彼其所貴者書也。而輪扁問之曰：何言耶？公曰：聖人之言也。輪扁曰：聖人在乎？公曰：巳死矣。曰：然則君之所讀者，古人之糟粕已矣。糟粕二字，此莊老為千古後學傳神處。學人當尋糟粕之真味何在，真味即人之真性也，真神也。酒以滓而成糟粕，人以雕琢而失真性，哀哉！輪扁申其說曰：斲輪雖小，有道於此。運斤徐則甘而物不堅固，運斤疾則苦而不入木，不徐不疾，得之於手，與手習也，而應於心，與心合也。口不能言者，不徐不疾之數存乎其間，俱是心領神會。臣不能以喻其子，則他人不喻可知；臣之子亦不能受之於臣，則他人不受可知。是以行年七03P065B。十而老斲輪。古之人與其不可傳也死矣。此語泠泠有喚起後人，須於不可傳中尋出可傳之物來，須於已死尋出不死之物來，方為會讀書人。然則君之所讀者，古人之糟粕已夫。有糟粕必有精神。二句冷語，非嘲桓公也，嘲萬世之後讀南華者，只思竊其辭華，而不知大道有長生不死之術，則雖讀南華，猶未讀也夫。03P066A。外篇天運第14。重重徵問造化，要人求得一個運化主宰，以立君道之準。貴無為，賤有為，重道德，輕仁義，乃其大旨。天其運乎？地其處乎？日月其爭於所乎？天以氣運而不息，地以形處而不動。日月之行，皆有定所，遞往來代謝，方會則月光都盡而為晦，巳會則月光復蘇而為朔，似有爭所之象。孰主張是？孰維綱是？孰居無事而推行是？意者其有機緘而不得已邪？意者其運轉而不能自止邪？主張綱維，猶涉有為；居無事，則全漠然無所為矣。機緘，如有所係屬也，即太極也。得此默運，則居無事而化育自成。雲者為雨乎？雨者為雲乎？孰隆施是？孰居無事淫樂而勸是？天氣下降，地氣上騰，蒸而為雲，釀而為雨。隆，如蘊隆之隆，盛也。施，雨滂沛也。雲雨，陰陽和氣所成，故謂之淫樂。風起北方，一西一東，有上彷徨，孰噓吸是？孰居無事而披拂是？上言雲雨，有雨必有風以繼之。東北陽方，西南陰方，必東北方陽氣先起，自下而上，後西南以陰氣03P066B。應之，所謂陽從陰則雨至矣。故風起北方，而後或西或東，有風自上而彷徨四周。噓吸，風之呼吸也；披拂，風鼓動之貌。此風雨所以交作，造化必有主之者。易曰：密雲不雨，自我西郊。西方陰氣，陰促陽必不雨也。非知道者，孰敢言之？敢問何故？巫咸祒，音超，曰：來，吾語女。天有六極五常。天有六氣五行，以佐元宰而成功，則天地日月雲雨風露主張綱維等，皆是物也。帝王順之則治，逆之則凶。順之，順造化之無為也。九洛之事，九是九畴，洛乃洛书也，事即五行、五事、八政、五纪之类。治成德备，治功成而圣德备。监照下土，天下戴之，此谓上皇。上皇即挈天地、驰日月、隆施云雨、嘘吸风气，而常居无事之地者，不必拘居洪荒之世也。商大，音太，宰荡问仁于庄子。庄子曰：虎狼，仁也。曰：何谓也？庄子曰：父子相亲，何为不仁？曰：请问至仁。庄子曰：至仁无亲。太宰两间而庄子两答，一座皆惊，而不可以惊独坐。言虎狼父子相亲，则世有父不慈而子不孝者愧矣。言至仁无亲，则如周公之诛管蔡、石碏之诛石厚是也。后人之处兄弟父子，有周公、石公之不幸，而不能行管蔡、石厚之03P067A 诛者，亦愧矣。一说至仁视万物犹一体，合亲疏而皆爱之，故曰无亲。太宰曰：荡闻之，无亲则不爱，不爱则不孝，谓至仁不孝，可乎？庄子曰：不然，夫至仁尚矣，孝固不足以言之。此非过孝之言也，不及孝之言也。仁统万善者，一个孝字固不足以尽至仁无亲之言。盖至仁不过于孝矣，故子之所言，非过于孝者之言也，乃不及乎孝，自常人之言耳。大抵庄子问答，正言若反类如此。夫南行者至于郢，北面而不见山，是何也？则去之远也。山在北海，而南行以回望之，则去山越远。至仁在乎无亲，而仁爱以言之，则越非至理矣。故曰：以敬孝易，恭敬在外，其孝可以勉而能；以爱孝难，爱则本于初衷，自然而然。以爱孝易，而忘亲难，爱亲而忘其爱，忘之在己者也。忘亲易，使亲忘我难，我无心，不自知其孝，亲亦无心，不知我之孝，忘之在人者也，故尤难。使亲忘我易，兼忘天下难，如舜之弃天下如弃敝屣是也。兼忘天下易，使天下兼忘我难，天下忘我，即忘帝力于何有也。夫德遗尧舜而 03P067B 不为也。遗，弃也，薄之也。德薄尧舜而不自以为德。利泽施于万世，天下莫知也，岂直太息而言仁孝乎哉？夫孝悌仁义，忠信贞廉，此皆自勉以役其德者也，不足多也。此八者皆一节一行之士，勉为修持以役于德者也。故曰：至贵，国爵并焉；至富，国财并焉；至愿，名誉并焉。是以道不渝。并即屏弃也。至贵在我，何有于国爵？至富在我，何有于国财？至愿在我，则道德备于身，而何有于名誉？凡我屏去者，皆有变灭，惟道真常不变，不可得而渝。北门成问于黄帝曰：帝张咸池之乐于洞庭之野，吾始闻之惧，骇听；复闻之怠，息听；卒闻之而惑，莫知所以。荡荡，神不能定也；默默，口不能言也；乃不自得，心不自安。帝曰：女殆其然哉！此下备论古乐之妙。吾奏之以人，征之以天。人，人事也；天，天理也。言乐非人不备，而六律五音与天地之气候相表里也。行之以礼义，礼以节之则有序，义以正之则不乱。建之以太清。太清者，声气之元，建之为主，而清浊高下常取节焉，所谓 03P068A 大乐与天地同和也。夫至乐者，先应之以人事，顺之以天理，行之以五德，貌言视听思也，应之以自然。此四句作乐之本也。董子所谓：心和则气和，气和则形和，形和则天地之和应之矣。然后调理四时，太和万物。非得无声之乐，何能发扬雅奏？四时迭起，万物循生；一盛一衰，文武伦经；一清一浊，阴阳调和。四时万物，合乎造化之自然。盛衰、文武、清浊、阴阳，言其节奏之妙。自四时迭起至不可待，又言作用之妙，循环无端，变化不穷，且作且止，而莫知归止地也。流光其声，言其声流动而光莹，所谓美哉洋洋乎者。蛰虫始作，吾惊之以雷霆。蛰虫闻吾乐之奏，便惊若雷霆而始作，所谓发舒鼓舞，不能自已也。其卒无尾，乐虽终而余音似袅袅不绝，故无尾。其始无首，始非突然而始，自有清扬圆转之妙，故无首。一死一生，无死无生。一偾，音奋，一起，无偾无起。所常无穷，以变化为常，则所常无穷。而一不可待，始终相生，统同无间，死生偾起，变动而不可穷，故不可执也。待者，求其归一而未得之谓。女故惧也。初闻无穷之变，不能待之以一，故惧然悚，03P068B，听。吾又奏之以阴阳之和，烛之以日月之明，见动静之相生，往来之相禅，与造化无不吻合。其声能短能长，类晷影之前却；能柔能刚，象气序之温烈；变化齐一，同为变化；不主故常，越出越新。在谷满谷，在阬，音坑，满阬。声气之洋洋，流动充满，无所不届，其盛如此。涂郤，音隙，守神，言黜其聪明而宁一其心志，以审音律之节奏也。以物为量，量之以管，以定钟律之短长。其声挥绰，悠扬宽绰；其名高明，名曰高明之乐。是故鬼神守其幽，能使鬼神安位；日月星辰行其纪，二辰顺轨，作乐之极功有如此。吾止之于有穷，吾之乐止乎其不得不止；流之于无止，而又行乎其所当行。子欲虑之而不能知也，无所置吾思；望之而不能见也，无所容吾见；逐之而不能及也，无所容吾足。傥然，自失也，立于四虚之道，倚于槁梧，琴也，而吟：目知穷乎所欲见，力屈乎所欲逐，人之知力各有所限也。吾既不及已夫！形充空虚，乃至委，03P069A，音威，蛇，音移。女，音汝，委蛇，故怠。丧其耳，忘其目，废其形骸，身如虚空，弛放而不收，故曰乃至委蛇。惟委蛇，故怠也。大凡见人作为，自觉非思虑所及者，则怅然怃然，其状类如此也。吾又奏之无怠之声，振刷其精神；调之以自然之命，调之使出于自然，乐之节如天命之流衍也。故若混逐丛生，言乐之无相夺伦，如禽兽之混逐，草木之并生并育而不相害也。林乐，音洛，而无形，布挥而不曳，幽昏而无声。林林同乐而形迹之相忘，布散挥动而牵曳之自泯，幽深昏默，又若无声而天籁之自鸣者。动于无方，居于，动则无方所，居则息息而不可测。或谓之死，或谓之生；或谓之实，或谓之荣；行流散徙，不主常声。非生非死，非华非实，但见流行散徒之不定，不主故常也。世疑之，稽于圣人。圣也者，达于情而遂于命也。节奏之妙，匪夷所思，人皆稽之于圣，以为圣人者，达乐之情而顺天之命也。天机不张而五官皆备，元神不动而五官互效其职，此之谓天乐。无言而心说，音悦，其悦乐有不容言者。故有 03P069B，焱为之颂曰：听之不闻其声，视之不见其形，充满天地，苞裹六极。女，音汝，欲听之而无接焉。言弥漫宇宙，天地为昭，虽欲听之，耳目无从接也。而故惑也，求其然而不得其所以然也。乐也者，始于惧，惧故祟。惧则精神汩丧，疑其乐之为鬼为神，故祟。吾又次之以怠，怠故遁。怠则因探索而心力疲竭，不得不弃去。卒之于惑，惑故愚；愚故道，道可载而与之俱也。卒听其乐之节奏，疑非人间之应有，故惑。惑则着一毫知识不得，故愚则虽落后天，而犹不失先天之本体，故道，道可载而与之俱也。是愚为载道之器，而非道以载愚也。可见愚之一字，乃庄老得道以后之妙悟，揭出以示人。孔子西游于卫，颜渊问师金，鲁太师名，曰：以夫子之行为奚如？师金曰：惜乎，而夫子其穷哉！颜渊曰：何也？师金曰：夫刍狗之何陈也，结草为狗，祭天解厌之物，喻儒者所学古昔陈言，不能用于今世。盛以箧衍，巾以文绣，尸祝斋戒以将之。及其已陈也，行者践其首脊，03P070A，苏者取而爨之而已。将复取而盛以箧衍，巾以文绣，游居寝卧其下，彼不得梦，因魂识颠倒，必且数，音朔，眯，音米，目睛亏蔽，焉。今而夫子亦取先王已陈刍狗，取弟子游居寝卧其下，故伐树于宋，削迹于卫，穷于商周，是非其梦邪？音耶。围于陈蔡之间，7日不火食，死生相与邻，是非其眯邪？刍狗祭则奉之，已则弃之，若复取而尊之，则惑矣，惑则生梦生眯。今而夫子取先王已陈之名物，群弟子而习之，卒以取困，是非梦眯之明征耶？夫水行莫如用舟，而陆行莫如用车。以舟之可行于水也，而求推之于陆，则没世不行寻常。古今非水陆与？音余。周鲁非舟车与？音余。今蕲，音祈，行周于鲁，是犹推舟于陆也。以古之周道而行于今之鲁国，是推舟于陆，其不利于行也必矣。劳而无功，身必有殃。彼未知夫无方之传，应物而不穷者也。自古所传，自有随时顺应之道，以应世而不穷，03P070B，而可以执一乎？且子独不见夫桔，音结，槔，音高，者乎？引之则俯，舍之则仰。彼，人之所引，非引人也，故俯仰而不得罪于人。俯仰随人而无所容心，即无方应物不穷者也。故夫三皇五帝之礼义法度，不矜于同而矜于治。故譬三皇五帝之礼义法度，其犹柤梨橘柚邪？音耶。其味相反而皆可于口。故礼义法度者，应时而变者也。今无事按，齐楚吴燕之歌，异转而皆乐，九夷哭，殊其声而皆悲。是以圣人因时制宜，为民立法。故伏羲神农教而不诛，黄帝尧舜诛而不怒，夏质而不文，周文而不质。古之法其可行于今，今之法其可胶于古乎？今取猿狙而衣以周公之服，彼必龁，音纥，啮挽裂，尽去而后慊，快也。观古今之异，犹猿狙之异乎周公也。故西施病心而矉，颦同，其里，其里之丑人见而美之，归亦很因捧心而矉其里。其里之富人见之，坚闭门而不出；贫人见之，挈妻子而，03P071A，去之走。彼知美矉，而不知矉之所以美。惜乎，而夫子其穷哉！古今异宜而制不相袭，必以古之道变今之俗，以求其同，是犹猿狙而衣周公之服，里女而效西施之矉，其势必至相鄙也。夫子之穷也固宜。重重譬喻，皆极言世道不可挽回之意，盖以慨古道之难复，而哀夫子之终穷耳。孔子行年50有1而不闻道，乃南之沛见老聃。老聃曰：子来乎？吾闻子，北方之贤者也，子亦得道乎？孔子曰：未得也。老子曰：子恶乎求之哉？曰：吾求之于度数，礼乐制度，道之形而下者，5年而未得。老子曰：子又恶乎求之哉？曰：吾求之于阴阳，天地造化，道之形而上者，十有二年而未得。老子曰：然。使道而可献，则人莫不献之于其君；使道而可进，则人莫不进之于其亲；使道而可以告人，则人莫不告其兄弟；使道而可以与人，则人莫不与其子孙。明道不可以言传，在人自悟之耳。然而不 03P071B 可者，无他也。无他故。中无主而不止。道虽有所闻于外，而中无定主，终非真得，不能止而不迁。外无正而不行。学贵能虚，在我纵有所得，而外无就正，则无以印证而不行。由中出者，不受于外，自悟入者。圣人不出。圣人不多出言以强聒之。由外入者，无主于中，自口耳入者。圣人不隐。作止语默，无非教也。名，公器也，不可多取。夷齐饿死，比干剖心，皆取名多之累也。故大圣大贤，隐身非难，而隐名为难。仁义，先王之蘧，音渠，庐也，草舍也。止可以一，而不可以久处，觏而多责。仁义譬之草舍，止可暂而不可久，必以仁义自见于天下，则求全责备者至矣。古之至人，假道于仁，托于义，假托皆不久处之意。以游逍遥之虚，不染纤尘之处，方可逍遥。食于苟之田，此苟之田乃坎兑之方，家家有之，不必耕种而自收，惟仙家能食之。立于不贷之圃，此不贷之圃乃乾离之体，止可自给而不可以假人，惟仙家能立之。逍遥，无为也，乃得道以后事，所谓及其无为众始知也。苟，易养也。坎中之阳，原为离宫之物，能知取坎而填 03P072A离，易养也。不贷，无出也。无出二字有深意，吕祖云：正心收住黄龙髓，即不出之意。古者谓是采真之游。旁门采战御女，仅知采其后天，不能延年者，何也？为其所采者假，而真人则采彼先天真一之母气，所谓借假修真，而换骨为纯阳矣。以富为是者，不能让禄；以显为是者，不能让名；亲权者，不能与人柄。操之则栗，舍之则悲，而一无所鉴，以窥其所不休者，是天之戮民也。贪夫徇利，烈士徇名，夸者死权，往迹之当鉴者，何可胜数？此而不鉴，非善保全之人，故为天之戮民。怨、恩、取、与、谏、教、生、杀，八者，正之器也，唯循大变而无所湮，音因，者为能用之。故曰：正者，正也。其心以为不然者，天门不开矣。怨、恩、取、与、谏、教、生、杀，为政之具，所用以正人之器。惟利害不关于心，生死无变于己者，故能当机而断，更无湮滞也。正者，正也，所谓以己之正而正人之不正也。人有不信其然者，即世之执政也。若而人也，人欲填满，其纵意横心所念，无非人门鬼路上走，而天理不存，生机闭塞，故曰天门不开也。孔子见老聃而语仁义。03P072B老聃曰：夫播糠眯目，则天地四方易位矣；蚊虻，音文盲，音匝，啮也，肤，则通昔，夕同，不寐矣。夫仁义然，乃愤吾心，乱莫大焉。夫清虚之体，不容一物，目与肤尚不容眯且，而况吾心乎？故降道德而言仁义，未始不为心乱也。吾子使天下无失其朴，吾子亦放风而动，总德而立矣。又奚杰然若负建鼓而求亡子者邪？天下有无名之朴，无失之者，还其混沌之天，而不以窍凿之也。放风总德，皆无为之教也。天下已失其朴而救以仁义，何异建鼓而求亡子耶？夫鹄不日浴而白，鸟不日黔而黑。黑白之朴，不足以为辩；名誉之观，不足以为广。泉涸，鱼相与处于陆，相呴音吁以湿，相濡音如以沬音未，不若相忘于江湖。且人之禀赋皆出自然，如鹄白乌黑。其朴何所加兮？名誉之观，无所加广。鱼处，因两相呴相濡，则病矣，不若处之江湖，鱼相忘于水也。使天下失其朴而相呴以仁义之湿沬，不若相忘于道术之江湖也。孔子见老聃归，3日不谈。弟子问曰：03p073a夫子见老聃，亦将何规哉？规而正之也。孔子曰：吾乃今于是乎见龙。龙之为物，可见而不可见者。龙合而成体，散而成章，谓神气卷舒。乘乎云气而养乎阴阳，谓以阴阳二气自相吐纳。予口张而不能嗋，与协同，合也。张而不合，无所容言也。予又何规老聃哉？子贡曰：然则人固有尸居而龙见，音现，不见而自章也。雷声而渊默，常应而常静也。发动如天地者乎？过化存神，上下与天地同流。赐亦可得而观乎？遂以孔子声见老聃。老聃方将倨堂而应，谓居于堂上而应答之。声微曰：予年运往矣，年驰而事去，谦言老也。子将何以戒我乎？子贡曰：夫三皇五帝之治天下不同，其系声名一也，而先生独以为非圣人，如何哉？子贡祖三皇而宗五帝，闻老氏卑浅帝王，故首举为问。老聃曰：小子少进，子何以谓不同？对曰：尧授舜，舜授禹，禹用力而汤用兵，文王顺纣而03p073b不敢逆，武王逆纣而不肯顺，故曰不同。老聃曰：小子少进，余语女三皇五帝之治天下。黄帝之治天下，使民心一，民心纯一，太朴未散。民有其亲死不哭而民不非也。差等帝王而论，以见世道越降越远。非之则强哭，不非则无喜也，无怒也。尧之治天下，使民心亲，亲睦九族，平章百姓是也。民有为其亲杀其杀而民不非也。情礼独隆于其亲，其余皆降杀，而民不以为薄。舜之治天下，使民心竞，有虞氏尚贤，故民心争竞。民孕妇10月生子，子生5月而能言，不至乎孩而始谁，则人始有夭矣。10月而生，5月能言，未孩而早知其谁何，则竞教之速成也。开窍太早，民始有夭阏而不长者。禹之治天下，使民心变，变其大道为公之心。人有心而兵有顺，人有机变之心，兵有顺者，诛其不顺以归于顺也。杀盗非杀人，杀人者死，而杀盗者无罪。人自为种而天下耳，人人各有警备，举天下皆然。是以天下太骇，各亲其亲，各子其子，故大骇异之。儒03p074a皆起，横议交作。其作始有伦，夫妇，人之大始，古人作始自有伦序，如30而娶，20而嫁是也。而今乎妇女，何言哉？今以幼稚之女为妇，偷薄之俗，又何言哉？与礼记大道为公一段亦相似。余语女：三皇五帝之治天下，名曰治之，而乱莫甚焉。三皇之知，大道无为之世，其政闷闷，其民淳淳。自三皇五帝以智治国，则有为矣。上悖日月之明，日月虽明而不能照覆盆，今用智察察以为明，是上悖之也。下睽山川之精，山峙而川流，自有定位，今用智无故凿山而浚川，是下睽其精也。中堕，音隳，四时之施，四时之序，有以渐而进退，今用智以治历明时，而先为之防，是隳四时之施也。其知，音惨，于虿，音厉，虿，音治，之尾，鲜规之兽。虿规，小虫小兽，多智而害物者，以此而喻，所谓以智治国，国之贼也。莫得安其性命之情者，而犹自以为圣人，不可耻乎？其无耻也。子贡蹴蹴然立不安。有为之治，丧其真性，所谓性命之情，无为而巳矣，自然而巳矣，绝圣弃知之意。孔子谓老聃曰：丘治诗、书、礼、乐、易、春秋六经。03P074B。自以为久矣，孰知其故矣，以奸，音干，者72君，论先王之道而明周召，音杰，之迹，一君无所钩用。钩，取也，犹言取用之意。甚矣，夫人之难说，音税，也，道之难明邪，音耶。老子曰：幸矣，子之不遇治世之君也。言遇则必为彼笑。夫六经，先王之陈迹也，岂其所以迹哉？今子之所言，犹迹也。夫迹，履之所出，而迹岂履哉？以陈迹干人，宜乎不遇，毋乃感之以无迹乎？夫白鶂，音义，之相视，以目相交，眸子不运，不动也，而风化，此以神相感而生子。虫，雄鸣于上风，阳唱也，雌应于下风，阴和也，以唱和相交，而风化，此以气相感而生子。类自为雌雄，类，物类也，此一类或有雌无雄，能雌者亦能雄；彼一类或有雄无雌，能雄者亦能雌是也。故风化。凡物皆风气所生，风化者，言生子也。物生无一定之迹，不可拘泥如此。性不可易，命不可变，性命皆一定。时不可止，流动也。道不可壅，活泼也。苟得于道，无自而不可，得其阴阳与根。03P075A。阴根阳之理，无自而不可，无不可悟其生生之道。失焉者，无自而可。失焉者，失其消息，而不得阴阳互为消息之妙，无往而可悟道物之生机也。孔子不出三月，复见曰：得之矣。乌鹊孺，鱼传沬，细要者化，有弟而兄啼。久矣，夫不与化为人。不与化为人，安能化人？老子曰：可，得之矣。03P075B。03P076A。复圭子曰：俯仰宇宙，天运于上，一之也；地处于下，一之也；日月一往一来，似有争所之象，亦一之也。之中主张是而纲维是者谁乎？居无事而能静以制动者谁乎？意者其有机缄，莫之为而为耶？意者其有运转，欲止而不能止耶？云可为雨，而雨亦可为云，隆施而淫乐是者，非云非雨也，必有居无事而朝为行云、暮为行雨者。阳从阴则雨，北方阳方也，故风起北方，自下而上，一西一东，自上而下，嘘吸是者风也，而所以嘘吸者非风也，必有居无事而披拂以佐云雨者。巫咸祒所谓天有五运六气，以纲维此造化是也。帝王法之，九畴洛书，宗之治功成而圣德备，天有常鉴而人有常戴，非上皇极03P076B。治之世无以加此。皇降而为仁，故太宰荡问仁于庄子。庄子以虎狼为仁则人骇，以虎狼父子相亲为仁而人亦骇乎？谓至仁无亲则人疑，谓孝为至仁之绪余而人亦疑乎？故曰以敬孝而知有亲，不如以爱孝而忘亲；我孝而相忘于孝，不如使亲而相忘乎我；我孝而能忘天下，不如使天下而兼忘乎我。则是有大德，尧道舜行不为奇，利泽济世不为恩，而区区以孝悌仁义忠信贞廉自见者，亦微矣。故至贵至富而在我，则何有乎国爵国财？道德有于身而至愿在我，又何有虚名虚誉？何也？爵财名誉易渝，而至贵至富至愿不渝也。北门成观黄帝咸池之乐于洞庭之野，闻一也，始而惧，继而怠，卒而 03P077A。惑，使人神不定，口难言而心不安者，何也？黄帝曰：吾乐之奏，非仅声容而巳也，天人相参，礼义节制，而声气之元一本乎太清，非远求也。盖至乐虽先应之以人事，不可不顺之以天理；虽行之以五德，不可不应之以自然。故善作乐者未调乐而调四时，未和乐而和万物，则盛衰文武之有伦者，象四时之递起也；清浊阴阳之相和者，象万物之循生也。其流声可以惊蛰虫，其始卒难寻其首尾，始终相生，死生偾起，循环无端，欲求其归一而不可待，女安得而不惧？吾又奏之以和合阴阳，明并日月，其声之短长类晷影，柔刚似气序，无变化也，无不变化也；有故常也，而不主故常也。声满坑谷，神守其量。03P077B。谓之为挥绰之音可也，谓之为高明之乐亦可也。故闻吾奏者，鬼神安于幽，日星顺乎轨。所以然者，皆由吾之乐止乎其所当止，而行乎其所当行。子欲着一意见而不能，逐之以步武而不及，非立四虚之道，倚槁梧而吟，不能知其妙也。以知穷力屈之后，形若太空，身弛而不张，女安得而不怠？吾又奏之以无怠之声，其乐之元韵与天命同流行，其中之条理与动植而并生，虽金石交作，竹递奏，若无分又若有分，如天籁之自鸣。以方所拘之而不得，以测之而不得，以死生华实拟之而亦不得，但见其流动变化，非寻常之声也。意者其圣人乎？惟圣人达乐之情而知天之命，天机不必运而五。03P078A。官互效其职，此乐非人间有也，可谓妙不容言矣。听之难闻，视之难见，其声之充满，无所不包，其音之精微，耳无从接，而安得而不惑？夫乐也者，始闻之而惧，惊惶震恐，疑其为鬼为神，惧故祟；继闻之而怠，心神并竭，无可着力，怠故遁；卒闻之而惑，以为尽善尽美而不知美善之所自来，惑故愚。巧者人用事，人则去道远；愚者天用事，天则与道近。故云大智若愚。愚可载道，而非道以载愚也。孔子西游于卫，师金语颜回曰：夫刍狗之未陈也，重神明，不得不重刍狗；及其已陈也，若与未陈之刍狗而同珍，彼非以觉为梦，必目昏于冥也。今夫子取先王之陈言而诵习，何异取巳陈之刍狗而与弟子游居03P078B。寝卧其下耶？其不得志于宋卫商周，犹曰是梦也，而困于陈蔡，与死为邻，是非其眯耶？夫水陆异路，舟车异行，夫人知之也。古之周道不可行于今之鲁，抑亦夫人知之也。今欲以周道而行于鲁，是犹推舟于陆，可行乎？不可行乎？强以古道而行今者，徒劳无功，未知时无方，吾亦与之为无方，可以应物而不穷也。知桔槔之俯仰而人不罪，则可以悟治世之道矣。故夫三皇五帝之不同道而同治，犹相梨橘柚之不同味而同适口。知礼义法度之必应时而变通，则知古道之不宜于今，犹猿狙之不得服周公之服也，里妇之不得效西施之颦也。惜乎，而夫子其穷哉！孔子南之沛见老聃，老聃曰：子亦得03P079A。道乎？孔子曰：吾求之度数，道之形而下者，5年而未得；吾求之阴阳，道之形而上者，十有二年而未得。老子曰：夫道贵心悟，不可以言传。至尊莫如君亲，道尚不可以献而进之；至亲莫如兄弟与子孙，道亦不可以告而与之者，何也？中有主则见定矣，无主之心，安能守不变之道？外有正则行确矣，一偏之见，安能独断而独行？故由中出而悟入者，圣人亦与相安于无言；由口耳而外入者，圣人不惜言诠以指其归。名，公器也，且不可以多取，况仁义先王之蘧庐也，岂可以久处哉？故古之至人即真人也，假道于仁，所谓金爱木慈仁也；托于义，所谓木爱金顺义也。以游逍遥之虚，则一尘不染矣。吕祖03P079B。云：掘地寻天见天光，即苟简之田也。此田在坎兑而不在乾巽，朝种而暮收者也，故曰食于苟简之田。吕祖云：种得金花果是强，即不贷之圃也。此圃在乾离而不在坤兑，贷人而不贷于人者也，故曰立于不贷之圃，何所往而不逍遥矣。吕祖云：婴儿日食黄婆髓，姹女时飧白玉杯，所以苟易养也。吕祖云：正心收住黄龙髓，张口擒吞白虎浆，所以不贷无出也。旁门采战，仅知采其后天，采假而不采真也，至人则采其先天真一之母气，以伏吾身之子气。张三丰祖师云：一点灵光出，浑身粉汗香，霎时干我汞，换骨作纯阳。即采真之游也。何世有贪夫徇利，烈士徇名，夸者死权，不知鉴古，以取天之戮。03P080A。辱，与至人相去远矣。怨恩取与谏教主杀八者，皆正人之器，非利害生死无变于四者，不能以己之正而正人之不正也。人门用事而天门何由开哉？失道德而后仁义，故老聃欲孔子舍仁义而进道德，日播糠眯目，则不知有四方矣；蚊虻肤，则不知有梦寐矣。今吾子语我以仁义，则不知有大道矣，乱莫大焉。是故不如似雕似琢，使天下相安于无为之风也。奚必以仁义教人，若建鼓而求亡子耶？夫鹄之白，鸟之黑，乃自然而然，不足辩也。名誉之观，无所增益于人之性，不足广也。处陆之鱼而得濡沫，何如相忘于江湖；失朴之民而沾仁义，何如相忘于道术？孔子归而语弟子曰：吾见老子，其犹龙。03P080B。乎！夫龙也者，变化莫测。龙无体，以合而成体，潜龙也；龙无章，以散而成章，见龙也；龙无潜见，乘云气而吐纳乎阴阳，飞龙也。老子其庶几乎，又何所容吾言而规之哉？子贡曰：然则人固有尸居而龙见，即龙之散而成章也；雷声而渊默，即龙之合而成体也；发动如天地，即龙之乘云气而养乎阴阳也。题。夫子借龙言，而子贡便就老子言，而遂以夫子之声先容而见老聃，曰：三皇五帝之治天下不同，而为圣人一也。先生独以为非圣人，何哉？昔尧舜禹之相授受，禹用力而汤用兵，文王顺纣而武王逆，故曰不同。老聃曰：黄帝之治天下，使民心一，民反有其亲死不哭而民不非也，则不一以各亲其亲之03P081A。端开矣。尧之治天下，使民心亲，民反有为其亲杀其杀而民不非也，则不亲以所厚者薄之渐起矣。舜之治天下，使民心竞，欲力追上古也，谁知混沌大凿，孕妇不逾10月而生子，子不逾5月而能言，未至乎孩而问谁，而民始夭，则不竞以怀知而不以相教之风萌矣。禹之治天下，使民心变，以复淳厚也。人有心而兵不顺，杀盗者无罪，类聚者为常，人心骇而儒起，夫妇不遵始作之伦，幼女可使之为妇，则不变以数代揖让之父，又以不终举矣。名曰治之，实以乱之。吾见上不得与日月并明，下不得与山川耀精，中不得与四时同施，使万物莫安其性命之情，而犹然称圣，其有耻乎？子贡立且不安，03P081B。而敢复言哉？孔子谓老聃曰：治六经有年矣，于72君而不一遇，何人之难说而道之难明耶？老子曰：夫今俗之不合乎古，亦犹古道之不宜于今也。今子所执六经，乃先王治古天下之陈迹，而欲治今之天下，不亦迂哉？不知有为之制作皆粗迹也，而所以迹则先王无为之精神也。得其粗迹而遗其精神，是见迹为履之所自出，而认迹为履也，可乎哉？岂惟古今之治迹不同，而万物相生之迹亦异。白鶂以目相视而风化，神相感也；虫之雌雄以上下唱和而风化，气相感也。又有物类，龟鳖无雄，蜂虿无雌，互自为雌雄而亦风化也。乘时者有定生而无定迹，无不易也，无不变也，而不易不变者，03P082A。惟性命而已。何也？时不可止，治古之天下者，不可治今之天下也；道不可壅，生人者可测，而生物者不可测也。苟得乎性命不变易之道，以之治天下可也，以之自治而长生亦可也。苟失乎性命不变易之道，以之治人则昧乎古今，以之自治，昧乎性命之所自来，又安知性命之所自往？孔子退，3月不出，乃复见曰：今得之矣，得乎性命不易不变之理，时道不止不壅之情也。天下有卵生湿生者，一本乎天亲上，一本乎地亲下也。天下有化生胎生者，一至蠢而能化，一至灵而不能化也。今得闻夫子性命时道之教，不易不变者，虽可操其权于继善之后，而不止不壅者，尚未能脱凡近以游高明。03P082B。不安化为人之道，安能化人？老子曰：可，得之矣。知乎性命者，然后可与言时道。得乎不易不变者，然后可与言不止不壅也。解物化必知人化，既知人之所以不化，必亦悟其所以化，从今而后可与言道矣。03P083A。外篇，刻意第15。通篇以养神守神作主，以静虚无为为宗。此庄文中之最近时好者。刻意尚行，刻苦用意，以行为尚也。离世异俗，避世不以俗为伍。高论怨诽，自立高论，不免怨天尤人。为亢音抗而已矣。此山谷之士，非世之人，枯槁赴渊者之所好也。自甘寂寞而投于深山渊谷之中，为遁世之士。语仁义忠信，恭俭推让，为修而已矣。此平世之士，教诲之人，游居学者之所好也。隐居求志之士。语大功，立大名，礼君臣，正上下，为治而已矣。此朝廷之士，尊主强国之人，致功并兼者之所好也。行义达道之士。就薮泽，处间音闲旷，钓鱼闲音闲处，无为而已矣。此江海之士，避世之人，间音闲暇者之所好也。忘世之士，如汉阴丈人抱瓮灌园之类。吹呴音吁呼吸，吐故纳新，吐故气，纳新气。熊经鸟03P083B申，若熊之攀树而引气，如鸟之伸引也。为寿而已矣。此道音导引之士，养形之人，彭祖寿考者之所好也。静坐养气之士。若夫不刻意而高，从容中道。无仁义而修，纯是道德，不知仁义。无功名而治，天爵在我，何所往而不可？无江海而间音闲，居尘出尘。不道音导引而寿，元神既全，何必打坐？无不忘也，无不有也，即无为而无不为之意。澹然无极而众美从之。此天地之道，圣人之德也。五等之士，总属有我，未免蔽于一曲。圣人则无我，故忘形而备众善。故曰：夫恬淡寂寞，虚无无为，此天地之平而道德之质也。故曰：圣人休休，止也。焉则平易矣，平易则恬淡矣。平易恬淡，则忧患不能入，邪气不能袭，故其德全而神不亏。故曰：圣人之生也天行，顺天理而行，无容心也。其死也物化，脱然不为物累也。静而与阴同德，动而与阳同波。同波，同流也。动静相生，波平则水静。不为福先，不为祸始。03P084A。感而后应，迫而后动，不得已而后起。感而后应三句，正见不为福先，不为祸始，无心应物之意也。去知音智，先事之谋，去则无意必也。与故，故者已然之迹，去故无固我也。循天之理，故无天灾，无物累，不逆物故无累。无人非，与人同，故人不非。无鬼责，与鬼合，故鬼不责。其生若浮，其死若休。不思虑，不豫谋。光矣而不耀，耀，光之露也。不耀则韬光矣。信矣而不期，期，信之必也。其寝不梦，其觉无忧，其神纯粹，其魂不罢音疲。虚无恬淡，乃合天德。故曰：悲樂（音洛）者，德之邪；喜怒者，道之過；好惡者，德之失。故心不憂樂，德之至也。憂樂盡忘，所謂不思善不思惡，直透本來面目者。一而不變，靜之至也；无所於忤，虛之至也。順事應物，无所乖戾也。不與物交，淡之至也；无所於逆，粹之至也。太虛之體，一物不著。故一有憂樂則德分，一有變動則心擾，一有忤觸則胸中有物而不虛，一與物交則征逐世情而不淡，一有拂逆則胸中有私而不粹。忤與逆03p084b 相似，但逆細而忤粗，無忤易而無逆難耳。故曰：形勞而不休則弊，精用而不已則勞，勞則竭。水之性，不雜則清，莫動則平；鬱閉而不流，亦不能清，天德之象也。故曰：純粹而不雜，靜一而不變，淡而無為，動而以天行，此養神之道也。眾人失之於動，聖人養之以靜。然聖人能靜能應，常應常靜，故以水喻。夫有干越之劍者，干溪，吳地。吳越出善劍。柙而藏之，不敢用也，寶之至也。以劍喻精神不可輕用。神為主宰，精為作用，神存則精自固矣。精神四達並流，无所不極，上際於天，下蟠於地，化育萬物，不可為象，如天地萬物皆精神之旁達處。其名為同帝。功用與天同也。純素之道，唯神是守；守而勿失，與神為一；一之精通，合於天倫。純素之道，莫要於守神，守而勿失，則我即一，一即我，一之精上通於天，則與天載吻合而無間矣。周子曰：一故神。是神之與精相為依附。野語有之曰：眾人重利，廉士重名，賢士尚志，03p085a聖人貴精。眾人三句，所以起聖人貴精一句。無勞而形，無搖而精是也。貴精二字，乃玄門第一著切要之功夫。故素也者，謂其无所與雜也；純也者，謂其不虧其神也。能體純素，謂之真人。無雜，謂不雜於物也；不虧，謂不虧其神也。能體純素，則神存而精自固，而真常不壞之體全矣，謂之真人，不亦宜乎？復圭子曰：此篇以精神二字為主，保精守神為功夫。精完神王，面目不虧，自然而然，乃聖人也。若夫刻意離世以為卓，高談腹誹以自異，不與世為伍，樂山藪者往而不能返耳。有仁義忠信以相宣，恭儉推讓以自律，與世為輔，沈恬於教誨者屈而不能伸耳。功垂旂常，名勒鼎，君逸臣勞之禮明，上略下詳之義正，於主為聖尊，於國為富強，特固圉四封者之所 03p085b 好已耳。邃壑大澤，可以藏吾身；植竿垂釣，可以適吾適。理亂不入耳，是非不關心，特避世逃名者之所好已耳。一呼一吸，所吐者心中之濁氣，所納者天地之正氣。河車運轉，周流而不息，特導引養形者之所好已耳。若夫不刻意而高者，從容中道也；無仁義而修者，道德渾全也；無功名而治者，自性自度也；無江海而閒者，心曠則神怡也；不導引而壽者，及至無為眾始知也。何者著吾心？何者能逾吾心？渣滓冰釋也，眾美畢集也。非有聖人忘我之德者，安能具此天地之道乎？故曰：恬淡寂寞、虚无无为者，圣人之所休休也。休休则平易矣，忧患不能入；平易则恬淡矣，邪气不能侵。故圣人以天行物化03P086A 为生死，而不为阴阳之所生死；以我之动静为阴阳，而不为福先祸始之阴阳。何以能感而后应，迫而后动，不得已而后起哉？则以其无意必、无固我，去知与故耳。此所以天不能灾，物不能累，人不能非，鬼不能责。视生死若浮休，谋虑若两忘，韬光荣性，寝觉一致，神粹魂王，非虚无恬淡者，不能有此天德也。故悲乐喜怒好恶，皆有道德者之所禁也。而无忧乐变迁，无忤逆物交，可以想见其圣德静虚淡粹之至矣，焉肯劳其形而耗其精乎？观于水之性，以不杂而清，莫动而平，则知所以养神矣。我无驳杂以扰其神，则神常静；我无二三以乱其神，则神常凝。以淡而无为者为神之体，动而天行者为神03P086B 之用。养神之道，何以加焉？知宝剑者，犹藏而不敢轻试，惧其锋之易折也，况吾之精神，放之则弥六合，与天地同功用，卷之则退藏于密。吾神为守，此纯素之道而已。守之既久，则不知神之为我，我之为神，唯有此一耳。天得此一，於穆不已；圣人得此一，其精与天通。故圣人贵精，良有以也。然则素而无所杂者，谓不杂一之精也；纯而莫所亏者，谓不亏一之神也。能体纯素，精神完固，谓之真人。03P087A 外篇缮性第16。此篇为性命而发。俗学俗思，性命交丧，唯深根宁极者，性反而神完，乐全而志得，与倒置之民异矣。缮，音善，修治也，性于俗学，以求复其初；滑，音骨，汨乱也，欲于俗思，以求致其明，谓之蔽之民。性非学不复，而俗学不可以复性；复非明不得，而俗思不可以求明。俗学俗思四字，极中季世腐儒之病。俗者，对真而言。言俗学障性，俗思乱明，凡为此者，谓之蔽之民。古之治道者，以恬养知。若要发蔽离俗去欲，以恬养知，乃缮性求明之要诀也。知者，人之觉性也；恬者，无为自然之意。人能以恬养知，则定能生慧，即吾儒之不逆不亿，自然之先觉也。生而无以知为也，谓之以知养恬。知我有生之初，本来无知，无以知为，则恬者常自恬矣。始由以恬养知，养之之久，则知即恬，恬即知，故曰以知养恬。知与恬交相养，而和理出其性。交养则得其和顺自然之性，出者，见非外至也。夫德，和也。和合众善而成也。道，理也。众善无不有条理也。德无不容，仁也；道无不理，义也。03P087B 义明而物亲，忠也；中纯实而反乎情，乐，音洛，也；信行容体而顺乎文，礼也。礼乐偏行，则天下乱矣。性者，仁义礼乐之所自出也，若不出于性而第求之仁义礼乐，则逐末忘本，支离于俗学而天下乱矣。偏行是偏得外而遗内，非遗仁义而偏于礼乐也。彼正而己德，晦其明也。言德积于己，不自炫露，而彼物自正。德则不冒。德者，人所同得。冒，如覆盖之义，不可以己之德而盖人之德也。冒则物必失其性也。为所冒者，见人之德，未免自失性中固有之德也。古之人在混芒之中，与一世而得淡漠焉。古之人，上古之人也。混茫乃混沌初辟之光景，指治世者而言；淡漠则指古人所治之民而言。当是时也，阴阳和静，鬼神不扰，四时得节，万物不伤，群生不夭，人虽有知，无所用之，此之谓至一。举世皆纯全，而于道无欠缺，故曰至一。当是时也，莫之为而常自然。此何时也？意者其天皇、地皇、人皇之时乎？逮德下衰，及燧人、伏羲，音熙，始为天下，是故顺而不一。知有 03P088A 理之可顺，则纯一者离矣。德又下衰，及神农、黄帝始为天下，是故安而不顺。各以理为安，则知有己，知有己则离于道矣。德又下衰，及唐虞始为天下，兴治化之流，濠，与浇同，淳散朴，离道以善，险德以行。作意为天下而兴其教化，非无为自然矣。然后去性而从于心。去其自然之性而从其有为之心。心与心识，我以有心为，彼以有心应，日以心相觉察也。陆西星曰：燧人以下，皆不以恬养知，而有以知为者矣，故品为德衰。顺而不一，不一已失其性矣，犹顺也。再衰则安而不顺，不顺是以有阪泉、涿鹿之师。险德，如孔子所谓危行。去性从心，道心微而人心危也。心与心识者，从心起识，日以心斗也。知而不足以定天下，然后附之以文，益之以博。文灭质，博溺心，然后民始惑乱，无以反其性情而复其初。用其知不足，又附益之以礼乐，以文灭质，以博溺心，争逐于末而忘其本，是以无以反性而复其初。由是观之，世丧道矣，道丧世矣，世与道交相丧也。道之人何由兴乎世，世亦何由 03P088B 兴乎道哉？道无以兴乎世，世无以兴乎道，虽圣人不在山林之中，其德隐矣。隐故不自隐。世与道交相兴，则圣人作而万物睹。世越降，道越离，非交丧乎？道无由兴矣。其隐也，非自隐也，人不知之，不求隐而自隐矣，所谓天地闭，贤人隐也。古之所谓隐士者，非伏其身而弗见，音现，也，非闭其言而不出也，非藏其知而不发也，时命大谬也。伏身、闭言、藏知，邦无道则愚也。当时命而大行乎天下，则反一无迹。道虽可行，而付物于无心，所谓恬淡自然，不见有为之迹也。不当时命而大穷乎天下，则深根宁极而待。根极，性命，安厥止以待时。此存身之道也。修身俟时之意。古之存身者，此身大行于天下，又当反一而无迹。不以辩饰知，不强不知以为知；不以知穷天下，不以知穷人；不以知穷德，不以知穷己；危然处其所而反其性已。危然处其所，言无为也；反性即反一也，所谓反一无迹也。又何为哉？道固不小行，德固不小识。小 03P089A 识伤德，小行伤道。大道自有正途远识，小行小识，旁门也。旁门御女之术，于己为损德，于金丹为损道。故曰：正己而已矣。平时了性，临时了命，己外无求。乐全之谓得志。有伤则不得谓之全，所乐者全，则快意矣。古之所谓得志者，非轩冕之谓也，谓其无以益其乐而已矣。君子乐之，所性不存焉。今之所谓得志者，轩冕之谓也。轩冕在身，非性命也，物之傥来，寄也。去留在彼而不在我者曰寄。寄之，其来不可圉，其去不可止。故不为轩冕肆志，不为穷约趋俗，其乐彼与此同，穷达一致，故无忧而已矣。今寄去则不乐，由是观之，虽乐，未尝不荒也。故曰：丧己于物，失性于俗者，谓之倒置之民。营外亏内，甚置倒也。向秀云：以外易内，谓之倒置。复圭子曰：此篇为原性而发。性无知也，而无不知也。若缮性 03P089B之俗学，未免失之有为，其去初越远；滑欲之俗思，未免失之障隔，其背明越甚。名曰开之，实以蔽之。既似有知，止以知故古之治道者，欲发而起，必唯有以恬养之而俟和也。恬者不受天损，性常定也，定则生慧；恬者不及人益，性常静也，静则能觉。此知悉从恬养中来。回视有生之初，其有知乎？无知乎？养之之久，则知即是恬，恬即是知，知与恬交相养而和也，非俗学之所能缮也。交相和而理出乎性也，非俗思求明而取蔽也。此性一全，则无不全。其和合众善则为德，条理咸备则为道，能容为仁，能理为义，能明亲为忠，能真纯为乐，能信顺为礼，皆性中之所有。行则并行，而不可偏行者也。有正 03P090A 人之德而己不露，人亦因被其正而物各得。如以一人之德而盖人之德，人能不失其性乎？故上古之人居混茫之中，与一世之民相安于淡漠。遐想其时，阴阳调，鬼神安，四时顺，万物育，群生寿，不识不知，人尽然也。虽一二有知，以知遇不知，亦无可用其知也。至一之世，何尝有作为乎？即有所为，有我之为也，自然而已。自德一衰于燧人伏羲，其治天下，顺则顺矣，而不能一也。德再衰于神农黄帝，其治天下，安则安矣，而不能顺也。德复衰于唐虞，其治天下，治化虽流，淳越浇，朴越散，失道而德，失德而险，使民去性而从于心，天下从此扰攘，万绪起矣。我一心，彼一心，心识心，全是识神用事，而人心不 03P090B 一之极矣。先王之智不足以定天下，然后有文物以纪之，博议以辩之。文灭质，博溺心，而民始惑乱，皆俗学俗思，安能反性情而复其初哉？由是观之，世非道不治，丧道则无世矣；道非世不兴，丧世则无道矣。奈何交相丧而不互为兴也？故有圣人之道者，德既隐矣，故其身亦隐，何必自隐哉？然则古之隐者，非故伏闭藏也，当时命大谬，藏乎其所不得不藏也。古之见者，非故行所无事也，当时命大行，无乎其所不得不无也。深根即《道德经》之深根，为得药时；宁极即《道德经》之固蒂，为得丹时。而待者，待天诏之宣召也。此穷而存身之道，乃玄门之要旨。不知性命乃存身之本也，虚心又所以求返其性03P091A 命也。故古之存身者，不知曰不知，不以辨析己之所不知也；知之曰知之，不以己知之而穷天下之不知也。不以知穷德，继而得道，有知终归于无知也。但见身存而性返，性返则神全矣，又何所作为哉？旁门3600，乃小行小识。小识伤德，有损人益己之愆，德固不可以小识也。小行伤道，亦有淫邪乱正之嫌，道固不可以小行也。唯有正己而已矣。正己者何？所谓炼药但寻金里水，大小无伤两国全是也。其神全则可乐，初念遂则志得，故曰乐全之谓得志。以轩冕对穷约，则轩冕为可乐；以性命对轩冕，则性命尤可乐。故古人不以轩冕为得志，谓无以益吾之真乐也。今人以轩冕为得志，知有轩 03P091B 冕而不知有性命也。古人知轩冕为傥来寄也，寄则听其忽然而来，亦听其忽然而去。何古人无不得志之日，而今人有得志不得志也？何古人有乐无忧，而今人乐之日短，不乐之日长也？则以丧己于物，亡形也；失性于俗，亡神也。性命可存且不能长存，又安能保轩冕之长存乎？徇外忘内，谓之曰倒置之民固矣。03P092A 外篇秋水第17。此篇以形有大小，喻道无大小；以物有精粗贵贱，喻道无精粗贵贱；以物有短长终始，喻道无短长终始。必达理明权者方为知道之人。又曰无以人灭天，以小不胜为大胜，化穷通，一四方，出死生，齐物我，不惟识见大而学问亦精微，可谓玄之又玄，而大道为我有矣。秋水时至，百川灌河，喻学自外至而未达乎本源也。泾，音经，水名，流之大，两涘，音俟，水涯也，渚，水中可居曰渚，崖之间，喻道不出于两旁中央，而学未至靡所不见也，不辨牛马。于是焉河伯欣然自喜，以天下之美为尽在己，自负其为天下之大观。顺流而东行，至于北海，东面而视，不见水端，不知水之所自来也。于是焉河伯始旋其面目，望洋，海中为洋，向若，海神名若，而叹曰：野语有之曰：闻道百，喻世之以少自多者，万分之中仅得其百耳，以为莫己若者，我之谓也。且夫我尝闻 03P092B 少仲尼之闻而轻伯夷之义者，始吾弗信，今我睹子之难穷也。吾非至于子之门则殆，局于己见也，矣。吾长见笑于大方之家。大方犹言大道，百尺竿头进一步，更有一步也。北海若曰：井蛙，音蛙，不可以语于海者，拘于虚也，井中之空处；夏虫不可以语于冰者，笃于时也，久近之所定也；曲士不可以语于道者，束于教也，方术之所制也。今尔出于崖涘，观于大海，乃知尔丑，狭小也，尔将可与语大理矣。天下之水，莫大于海，万川归之，不知何时止而不盈；尾闾，即列子所云渤海无底之谷，名曰归墟是也，泄之，不知何时已而不虚；春秋不变，水旱不知。此其过江河之流，不可为量数。而吾未尝以此自多者，自以比形于天地而受气于阴阳。吾在天地之间，犹小石小木之在大山也，方存乎见少，又奚以03P093A 自多！百川总归于海，天地纳海，则各有量也。大者至足，故秋毫无以累乎天地；小者无余，故天地无以过乎秋毫。各知其极，物安其分。若睹大不安其小，视小自以为多，将奔驰于胜负之场矣，岂庄生之旨哉？陆西星曰：夫学道者，见欲大而心欲小，见大则不以小自安，心小则不以大自负。海如如此之大，而海若未尝以此自多，方且存乎见少。此望道未见之心，圣不自圣之意也。知见少，则可进于大观矣。以下解自少。计四海之在天地之间也，不似礨空，音磊孔，之在大泽乎？计中国之在海内，不似稊米之在大仓乎？礨空、稊米，微之甚者。号物之数谓之万，人处一焉；人卒，尽也，九州，谷食之所生，舟车之所通，人处一焉；此其比万物也，不似毫末之在于马体乎？天地无穷而四海有穷，以四海比礨孔。四海也。天地间唯有一海，周流四方，中国特海南一撮土之上浮耳。比之如稊米。中国也。物有万，而人为万物中之一物。人群也。言九州，则中国所生之食用为有限；言舟车之所通，凡为海上之国，人力之所能到者能有几？而其不通舟车之处尚多也。以人力所通之处而比于马体之毫，谓世界也。03P093B。五帝之所连，以揖让相连续，三王之所争，仁人之所忧，任士，任事之人，治世之士也，之所劳，尽此矣。伯夷辞之以为名，应前轻伯夷之义；仲尼语之以为博，应前小仲尼之闻。此其自多也，不似尔向之自多于水乎？世界之小如此，而五帝三王、千圣万贤所知所能不出其内。杨复所曰：“乾坤虽大人身小，拳石空中作胜游。”与此相类。河伯曰：“然则吾大天地而小毫末，可乎？”北海若曰：否。夫物，量无穷，谓局量之大小；时无止，所值之先后；分无常，此生之得失；终始无故，死生存亡之变故。前言其大，此又言无小无大，即前篇大秋毫而小泰山意。是故大知观于远近，故小而不寡，大而不多，知量无穷。身在此，则此近而彼远；在彼，则彼又近而此远。观远近有变更，则大小多寡亦有变更矣。故无穷。证曏，音向，明也，今故，音古，故遥而不闷，掇，音夺，而不跂，音企，伸足也，知时无止。明证古今，则未来者虽遥，后之视今犹今之视昔，何闷之有？既往者虽难缀，昔之视今亦犹今之视后。今无常03P094A。今，有时而为古，是以勿跂。盖人之常情，从前观之，待而不得则闷，追而勿及则跂。故知其无止，其妄自息。察乎盈虚，故得而不喜，失而不忧，知分之无常也。盈虚者，造化之消息。盈不常盈，虚不常虚，故得失不足为喜忧，知分之无常也。明乎坦途，故生而不悦，死而不祸，知终始之不可故也。坦途者，无平不陂，无往不复。生者物之出而往，往者必反，则生何足悦也？死者物之来而屈，屈者必伸，何祸之有？故者，一定之陈迹。以今视始，则始为终为故；以后视今，则今又为始为终为故。以知终始之无定，斯知故之不可定也。计人之所知，不若其所不知，不若无知，王倪对啮缺之问是也；其生之时，不若未生之时，不若未生，髑髅不愿人间之劳是也。以其至小求穷其至大之域，已然之身，究竟未生之前，是故迷乱而不能自得也。由此观之，吾身不足小，天地不足大，又何以知毫末足以定至细之倪？又何以知天地之足以穷至大之域？大毫末小矣，其倪之细小若可定矣，然有小者，又有小小者，故毫末不足以定至细之倪。与无03P094B。如知語小天下莫能破同。天下大，以其域之至大，若可定矣，然有大者，猶有大大者，故天地不足以窮至大之域，與無如知語大天下莫能載同。人能知小小者大大者，則可以窮無窮而極無極，又何至小至大之不能定其倪而窮其域哉？河伯曰：世之議者皆曰：至精無形，至大不可圍，是信情乎？又將大小字面換作精粗，重重入細。信情乎，言有是實理乎否也。北海若曰：夫自細視大者不盡，不盡而非不可圍也；自大視細者不明，見不真而非無形也。夫精，小之微也；垺，音孚，謂盛也，大之殷也，殷，眾也。故異便，此勢之有也。有無形，有不可圍，此異便之勢所必有也。夫精粗者，期於有形者也，一涉精粗便有形已。無形者，數之所不能分也；不可圍者，數之所不能窮也。一入無形，便不可圍，以其為數所不能分別，亦不能窮其邊涯矣。可以言論者，物之粗也，即易曰書不盡言也。可以意致者，物之精也，即易曰言不盡意也。言之所不能論，意之所不能察致者，不期精粗焉。03P095A。夫子曰：予欲無言。太上曰：大道無名。維摩詰與諸菩薩論不二法門，而卒示之以默，即不言不察之。何也？道無精粗，論精粗，雖精亦相矣，故不如泯精粗於不言之為妙也。是故大人之行，不出乎害人，不多仁恩，雖不害物，而亦不以仁恩自多。動不為利，不賤門隸，我雖不為利，而亦不賤門隸求利之人。貨財弗爭，不多辭讓，我雖不黷貨，而亦不多辭讓之名。事焉不借人，不多食乎力，不賤貪污。行殊乎俗，不多辟異。為在從眾，不賤佞諂，雖由由焉與眾人同處，而亦不遠佞諂之人。世之爵祿不足以為榮，戮恥不足以為辱。知是非之不可為分，細大之不可為倪。言大人體道之事，無欣羨，無取捨，舉利害、爵祿、是非，不足以入之也。聞曰：道人不聞，有聲聞非道人也；至德不得，有所得非上德也；大人無己，有我相非大人也。約分之至也，約謂收斂本分，不自大也，不自大故能成其大。河伯曰：若物之外，若物之內，惡至而倪貴賤？惡至而倪小大？合內外論之，分明有箇貴賤大03P095B。小。倪者，緒之兩頭，蓋取以為分別之義。河伯欲於無分別之中認箇分別，下之海若言貴賤大小有無是非，未有所定，終無分別。北海若曰：以道觀之，物無貴賤；以物觀之，自貴而相賤；以俗觀之，貴賤不在己。言貴賤之未有定。以差觀之，以大小之等而觀之，因其所大而大之，則萬物莫不大；因其所小而小之，則萬物莫不小。知天地之為稊米也，大亦可以為小；知毫末之為山也，小亦可以為大，則差數睹矣。言大小之未有定。以功觀之，因其所有而有之，則萬物莫不有；因其所無而無之，則萬物莫不無。知東西之相反，東家之西可為西家之東，相反也，而不可以相無，則功分定矣。有無之未有定。以趣觀之，又以人之趣而觀之，因其所然而然之，則萬物莫不然；因其所非而非之，則萬物莫不非。知堯桀之自然而相非，則趣操睹矣。正人指邪人為邪，邪人亦指正人為邪，但 03P096A。以趣操不同而分是非，功分不同而辨有無，差數不同而明大小，此皆於不分之中妄有分別，彼勝此負，卒無窮已。孰知是非之不可為分，而細大之不可為倪乎？昔者堯舜讓而帝，之噲讓而絕；湯武爭而王，白公爭而滅。由此觀之，爭讓之禮，堯桀之行，貴賤有時，未可以為常也。堯噲之讓，武白之爭，篡義之分為貴賤，亦因其時，不可定以為常也。梁麗，屋棟也，可以衝城，而不可以窒穴，言殊器也。大小各有所用也。騏驥驊騮，一日而馳千里，捕鼠不如狸狌，言殊技也。物各有所能也。鴟鵂，音鴟鴞，夜撮蚤，蚤虱不失，察毫末，晝出瞋，音電，目而不見山，言殊性也。是非治亂不能相無，故以殊器、殊技、殊性喻之。故曰：蓋師是而無非，師治而無亂乎？是未明天地之理、萬物之情者也。是猶師天而無地，師陰而無陽，其不可行明矣。天地陰陽相為對待，是非治亂相為循環，此天地萬物自然之情理也。然且語而不舍，非愚則03P096B誣也。帝王殊禪，三代殊繼。差其時，逆其俗者，謂之篡夫；當其時，順其俗者，謂之義之徒。默默乎河伯！汝惡知貴賤之門，小大之家？惡知貴賤之為一門，大小之為一家乎？信乎其不分矣。欲知貴賤小大之所從出，當於未始有物求之。曰門曰家，言貴賤小大之所從出也。河伯曰：然則我何為乎？何不為乎？吾辭受趣舍，吾終奈何？既無是非貴賤，則我何所適從，而辭受趣舍亦無歸著矣。北海若曰：以道觀之，何貴何賤，是謂反衍。有貴有賤，皆世諦也。因有貴以臨賤，賤以承貴，相傾相役，如何得寬？反之於道，無貴無賤，則自寬矣。故曰是謂反衍。衍者，寬義。無拘而志，與道大蹇。慎毋以世情拘而志，與道為梗也。何少何多，是謂謝施。施則有多有少，謝而不施，則何多少之足云？反衍則忘貴賤而不累於名，謝施則忘多少而不累於利。無一而行，與道參差。一則齊，參差則不齊，慎無執一而與道相背馳也。嚴乎若國之有君，其無私德；繇繇乎若祭之有社，其無私福；泛泛乎其03P097A若四方之無窮，其無所畛，音軫，域。既無分別，以道心為王，則無私德私福；此心廣大，則無私畦町矣。兼懷萬物，無私愛也。其孰承翼？是謂無方。有承接羽翼則有方所，孰為承翼則無方矣。萬物一齊，孰短孰長？物有短長，自齊物之見而論，則無短長。道無終始，物有死生，不恃其成。死生者，物之終始，而道無終始也，故不居其成功。一虛一滿，不位乎其形。數有虛有滿，不敢守其定位也。年不可舉，時不可止，消息盈虛，終則有始。是所以語大義之方，論萬物之理也。四時之序，成功者退。去而不可追者年，流而不可止者時。消息盈虚，如循环，终则始。以是而论，则大义之方，万物之理，尽在是矣。物之生也，若骤若驰，无动而不变，无时而不移。何为乎？何不为乎？夫固将自化。若有为不为于其间，则听其自化矣。河伯曰：然则何贵于道邪（音耶）？既听其所为，又何贵于学道？北海若曰：知道者必达于理，达于理者必明于权，明于权者不以物 03P097B 害己。理谓盈虚消息之理，权则所以善其用于不穷者也。惟知道者能达而明之，明夫进退存亡之道。物，外诱也；己，性命也。岂徇外而忘内？至德者，火弗能，水弗能溺，寒暑弗能害，禽兽弗能贼，非谓其薄之也。言察乎安危，宁于祸福，谨于去就，莫之能害也。故曰：天在内，人在外，德在乎天。有道德者，不为福先，不为祸始，而察之、宁之、谨之之功多也。知天人之行，知天内人外，则达理明权。本乎天，位乎得。位得，犹言立德也。蹢（音是）（音逐）而屈伸，反要而语极。德立则蹢屈伸皆自得如，此道之要也，理之极也。说到此处，则知庄老知天知人，知经知权，孰复其荒唐而无当哉？曰：何谓天？何谓人？北海若曰：牛马四足，是谓天；络（音落）马首，穿牛鼻，是谓人。故曰：无以人灭天，无以故灭命，无以得殉名。谨守而勿失，是谓反其真。四足乃天所生者，穿络则人为，形容天人最妙。又恐凿窍者以人胜天，急转三无以字以禁止之。故者，有心而为之。一着有心，便非自然。自然之谓03P098A 命，命即天也。得即己德，丧于为名者多矣。知天知人，于此谨守勿失，明乎内外之分，则性分之真，反为归之我矣。怜蚿（音贤，百足虫也），蚿怜蛇，蛇怜风，风怜目，目怜心。一足，蚿百足，蛇无足，皆能自行，犹有形者；风则无形而自行，目则不行而自至，犹以形用者；心则以神用，而古今宇宙无不周遍矣。谓蚿曰：吾以一足趻（音地）踔（音卓）而行，予无如矣。今子之使万足，独奈何？蚿曰：不然，子不见夫唾（音吐）者乎？喷则大者如珠，小者如雾，杂而下者不可胜数也。今予动吾天机，而不知其所以然。任其自动，莫知所由，迟速难易，岂在多寡有无间哉？蚿谓蛇曰：吾以众足行，而不及子之无足，何也？蛇曰：夫天机之所动，何可易邪（音耶）？疾徐之节，进退之妙，乃天机也，何可易耶？言非人力所得与也。吾安用足哉？蛇谓风曰：予动吾脊胁而行，则有似也。今子蓬蓬然起于北海，蓬蓬然入于南海，而似无有，何也？风曰：然，予 03P098B 蓬蓬然起于北海而入于南海也，然而指我则胜我，（音秋，足践也）我亦胜我。虽然，夫折大木，蜚（音飞）大屋者，唯我能也，故以众小不胜为大胜也。为大胜者，唯圣人能之。自古至人多甘受挫折，含羞忍而志不衰，其后道成而臻大胜之境，无碍之域，非小不胜为大胜之验乎？若目一开便见，不似风来有渐；若心则无思而无不通，又非目所及。已然而皆天也。不说心目，正所谓言有尽而意无穷也，令人自得言外之意，乃古人作文之妙处。孔子游于匡，宋人围之数匝，而弦歌不辍。子路入见曰：何夫子之娱也？孔子曰：来，吾语女。我讳穷久矣，而不免，命也；求通久矣，而不得，时也。当尧舜而天下无穷人，非知得也；当桀纣而天下无通人，非知失也。得失二字皆指君子言。时势适然。夫水行不避蛟龙者，渔父（音甫）之勇也；陆行不避兕虎者，猎夫之勇也；白刃交于前，视死若生者，03P099A烈士之勇也；知穷之有命，知通之有时，临大难而不惧者，圣人之勇也。渔父、猎夫、烈士之勇，情各有所安，圣人则无所不安矣。由，处矣，吾命有所制矣。无几何，将甲者进，辞曰：以为阳虎也，故围之；今非也，请辞而退。郭象曰：命非己制，故无所用其心也。夫安于命者，无往而非逍遥矣。公孙龙（辩士）问于魏牟（魏公子）曰：龙少学先王之道，长而明仁义之行；合同异，离坚白；然不然，可不可；困百家之知，穷众口之辩；吾自以为至达已。今吾闻庄子之言，汒（音芒）焉异之。不知论之不及与（音余）？知之弗若与（音余）？今吾无所开吾喙（音讳），敢问其方。公子牟隐几太息，仰天而笑曰：子独不闻夫埳（音坎，坏井也）井之鼃（音蛙）乎？谓东海之鳖曰：吾乐（音洛）与（音余）！吾跳梁乎井干之上（干，井栏也），入休乎缺甃（音秋，井甃缺而成崖）之崖；赴水则接腋03P099B（音亦，两腋拍水）持颐（闭其口也），蹶泥则没足灭（没也）跗（小足也。此句言踊跃于涂中）。还（音旋，回视也）虷（音寒，水中赤虫也）蟹与蝌蚪（虾蟆子），莫吾能若也。且夫擅（音禅，专也）一壑之水，而跨跱（音峙，行止也）埳井之乐，此亦至矣。夫子奚不时来入观乎？东海之鳖左足未入，而右膝已絷（音执，绊也）矣。于是逡（音皱）巡而却，告之海曰：夫千里之远，不足以举其大；千仞之高，不足以极其深。禹之时，十年九潦（音老），而水弗为加益；汤之时，八年七旱，而崖不为加损。夫不为顷久（犹云顷刻长久也）推移，不以多少进退者，此亦东海之大乐也。于是埳井之鼃（音蛙）闻之，适适然惊，规规然自失也。且夫知不知是非之竟（音境），而犹欲观于庄子之言，是犹使蚊（音文）负山，商蚷（音渠）驰河也，必不胜（音升）任矣。且夫知不知论极03P100A妙之言，而自适一时之利（还其利口）者，是非埳井之鼃（音蛙）与（音余）？且彼方跐（音此，蹈也）黄泉而登太皇（天也，谓极深穷高也），无南无北（火南水北，是有南有北也。今颠倒坎离而水火同宫，则无南无北矣），奭（音释）然四解（解物归土），沦于不测（所入者深）；无东无西（木东金西，是有东有西也。今金木交并而东西合一，则无东无西矣），始于玄（水也），反于大通（大道也）。子乃规规然而求之以察，索之以辩，是直用管窥天，用锥指地也，不亦小乎？以察察之小明，而欲穷索之以言辩，不亦小乎？子往矣！且子独不闻夫寿陵余子，未成丁之夫曰余子，之学行于邯郸，音寒丹，与，音余？未得国能，又失其故行矣，直匍匐而归耳。邯郸国中所能之步，学未成而故步又失，所以匍匐而归也。今子不去，将忘子之故，失子之业。公孙龙口呿，开口，而不合，舌举而不下，乃逸而走。逸，逃遁也。庄子钓于濮水，陈地，楚王使大夫二人往先03P100B焉，达意先容，曰：愿以境内累矣！犹言请以国从，累先生之身也。庄子持竿不顾，曰：吾闻楚有神龟，死已3000矣，王巾笥而藏之庙堂之上。此龟者，宁其死为留骨而贵乎？宁其生而曳尾于涂中乎？二大夫曰：宁生而曳尾于涂中。庄子曰：往矣！吾将曳尾于涂中。养生全神以自适，朝露之荣华又何足羡？齐陶隐居画二犍牛以答诏，一拘窘于鞭绳，一悠游于水草，亦此意。惠子相梁，庄子往见之。或谓惠子曰：庄子来，欲代子相。于是惠子恐，搜于国中三日三夜。庄子往见之，曰：南方有鸟，其名鹓雏，凤雏也，子知之乎？夫鹓雏发于南海而飞于北海，非梧桐不止，非练实，竹实也，不食，非醴泉不饮。于是鸱得腐鼠，鹓雏过之，仰而视之曰：吓！音黑，鸱恐夺己食而惊鸣也。今子欲以子之梁国而吓我邪？庄子喻自以为凤雏，惠子为鸱，梁相为腐鼠，焉03P101A 肯代之相耶？其鄙薄功名之士，可谓极矣。庄子与惠子游于濠梁，石绝水曰梁，之上。庄子曰：鯈，音条，鱼，白鲦鱼也，出游从容，是鱼乐也。惠子曰：子非鱼，安知鱼之乐？庄子曰：子非我，安知我不知鱼之乐？鱼之所乐，忘水而因忘道；南华之所乐，知道而因以知鱼。其曰子非鱼云云者，不知能尽其性者，必能尽人物之性也。其曰子非我云云者，借其不通物性者，以诘其必不通人性也。惠子曰：我非子，固不知子矣；子固非鱼也，子之不知鱼之乐，全矣。我与子犹人类也，尚以形骸之隔而不相知，何况鱼为非类乎？则子之与鱼全无相知之理矣。庄子曰：请循其本。反复辩论，皆枝叶也，若循其本，则于性体上探索矣。子曰女安知鱼乐云者，既已知吾知之而问我，我知之濠上也。子既已知吾知之鱼乐而问我，正欲得所以知鱼之故。不知物理人情，自是可推，我居濠之上而逍遥，则濠之下其乐不言可知也。复圭子曰：通篇以道字为主，能闻道者，可以穷极大而定至03P101B细，包精粗，忘贵贱，化有无，达理明权，知天洞人，全真照物，一以贯之矣。不观秋水之时至乎？百川灌河，充满渚崖，河伯自以为天下之大观无过此矣。及至北海，望洋向若而叹曰：我其闻道百而以为莫己若乎？若非至子之门，亦不信少仲尼之闻而轻伯夷之义矣。北海若曰：井蛙夏虫各有所局者，限于虚与时也，而曲士难语大道者，束于时师之教也。今尔始可与言大理矣。夫水莫大于海，万川归之而不盈，尾闾泄之而不虚。春秋自若，水旱一致。吾方存乎见小，又奚以此自多？计四海之在天地，犹小石小木之在大山，礨孔之在大泽矣尔。计中国之在海内，犹稊米之在太仓矣尔。计人处万物中 03P102A 之一物，犹毫末之在马体矣尔。世界之小如此，而五帝三王、千圣万贤所知所能，不出其内。海若不以水自多，名高学博者亦安可以此自多也？然则将大天地而小毫末，可乎？北海若曰：否。夫物量无穷，远近大小不可定也；知时无止，古往今来递为更也；分无常，盈虚得失原迅速也；终始无故，生寄死归，若旦暮也。计人之所知者人也，其知有限，不若其所不知者天也，无知而无不知。其生之时形也，形则有所必敝，不若其未生之时神也，神则有死而不亡者。由此观之，毫末非小，而天地非大；吾身不为不足，而天地不为有余。信然，则小无形而大无边乎？不知细能精乎大，而视不能尽乎大；大能包 03P102B 乎细，而视不能彻乎细。有大小则有精粗矣，有精粗则有形矣，有有形则有无形矣。可以言论意致者，物之精粗也；不可以言论意致者，物之超出乎粗精也。故大人之行，无欣羡，无取舍，齐利害，泯廉贪，忘贵贱，平是非，融细大，方成一道人也。果且有闻乎？有得乎？有已乎？果且无闻乎？无得乎？无已乎？惟不自大，故能成其大乎？河伯犹然未忘贵贱大小之倪也。北海若曰：天地之间，惟道为独尊。以道眼视之，物无贵无贱也，皆作平等观；以物眼视之，贵贱咸其所自取也，皆作奔竞观；以俗眼视之，贵贱不在巳也，皆作炎凉观；以差等之眼视之，大小有因，天地毫末互藏也，皆作推移观；以功分之眼视之，03P103A 有无有自，东西各见也，皆作一定观；以趣向之眼视之，是非不昧，尧桀异向也，皆作善恶观。故自昔以圣人而行让争之事，虽凶化为吉；以庸人而行让争之事，虽吉化为凶。犹梁丽可以冲城而不可以窒穴，骐骥可以千里而不可以捕鼠，鸱枭可以夜撮蚤而昼不见山。独不闻有是必有非，有治必有乱，此天地之理，万物之情也。智者知之，故师天必师地，师阴必师阳也。河伯欲分贵贱大小，恶知贵贱之为一门，大小之为一家乎？奈何河伯不悟而莫知所适从也。北海若曰：反衍则忘贵贱而不累于名，谢施则忘多少而不累于利。以道心为主，则无私德福；此心广大，则无私畦町，以万物同也。短 03P103B 长共轨，知此道之无终始者，以喻无穷。事物之死生也，数之虚满也，年之往而不返也，时之流而不止也，不出消息盈虚之循环、终始之范围耳。万物皆出于机，皆入于机，与时变迁，无为也而无不为也，顺其自化而已。河伯曰：然则何贵于学道耶？北海若曰：道有盈虚消息之理，进退存亡之权。迷者殉外忘内，恒以物而丧生；明者全内存外，不以物而害己。岂水火之所能溺，寒暑禽兽之所能贼害？非待相薄而后胜之也。则知道者由于先天，而后天自不相及矣。故曰：天在内，我可得而主之；人在外，我不可得而必之。有德者知天之人，本乎天，学有宗也；立乎德，行有根也。欲屈伸之自如者，惟有明03P104A。理达权而已。河伯欲究天人之所谓，不知牛马之四足为天，毫无与乎人也；落马首、穿牛鼻为人，毫无与乎天也。宁天胜人，无以人灭天；宁命造故，无以故灭命；宁名副得，无以得殉名。谨守勿失，谓之真人。怜蚿，怜其足之多也；蚿怜蛇，怜其无足也；蛇怜风，怜其无形而疾也；风怜目，怜其不行而至也；目怜心，怜其神靡所不到也。以一足不及蚿之使万足者，亦犹喷者大如珠，小如雾，杂下而不可胜数也。予动吾天机，不知其然耳。蚿以众足而不及蛇之无足者，亦以脊胁而行者纯用天机，又安所用足哉？蛇虽无足，犹有形也，风则无形而终归无何有。人可以指而胜之，亦可以践而胜之，然天 03P104B 下之折大木、蜚大屋者，非风不能也。岂非积众小不胜而为一大胜乎？自古得道之圣人，亦往往似之。孔子困于匡，谓子路曰：命不为我之讳穷而免，时不为我之求通而得。当尧舜而天下无穷人，非知得也，时命大顺也；当桀纣而天下无通人，非知失也，时命大谬也。人知渔父、猎夫、烈士之勇，情各有所安，不知圣人之勇则靡所不安矣。公孙龙自多其所学，矜其所行，知可困百家，辩可穷众口。今屈于庄子，因问其方于公子牟。公子牟曰：子不闻坎井之蛙夸其乐于东海之鳖乎？自以为赴水蹶泥于井干之上，虷蟹与蝌蚪莫吾若也。吾擅一壑之乐，可谓至矣。引东海之鳖入观，不知其曾一足不能 03P105A 容也。乃告之海曰：若亦知海之远且大乎？高且深乎？禹之时，十年九潦而海不加益；汤之时，八年七旱而海不加损。顷久不推移、多少不进退者，非东海之大乐乎？人无超世之见，而欲闻达者之言，何异使蚊负山、商蚷驰河也？必不胜矣。不解极妙之言，而欲斗一时之利口，何异坎井之蛙自多其乐于东海之鳖也？必见笑矣。且彼是何人者耶？才踏地便登天，无南无北，水火既济矣。水火金木四者解物而会归于土，难测其涯涘矣。无东无西，木金交并矣。始于玄，坎水上升，而其究五气朝元，反于大通矣。子乃欲以小知小辩究之，何异用管窥天、用锥指地乎？何异学步邯郸者，未得国能，失其故步，匍 03P105B 匐而归乎？公孙龙如不去，恐失其业矣。庄子钓于濮水，非臧丈人之钓而其钓莫钓也。楚王使二大夫曰：愿以境内累先生。庄子持竿不顾，曰：吾闻楚有巳死之神龟，王藉之以笥，覆之以巾，而藏于庙堂之上。不知此龟愿死为留骨而贵乎？愿生而曳尾于涂中乎？二大夫亦知其愿生而曳尾也。庄子曰：子往矣，吾将曳尾于涂中。则立功之小，不如全神之大之一征也。惠子相梁，恐庄子之来代巳相也。庄子往见之，曰：南方有鸟，其名曰鹓雏，仙禽也。栖寄于海岛，而止足于梧桐，非竹实不食，非醴泉不饮。鸱得腐鼠，自以为天下之美无过此矣。仰而见鹓雏之过，曰：吓！恐鹓雏之分其食也。今子谓我为代03P106A子相，无乃以梁国而吓我耶？则利名之贱，不如葆真之贵之一征也。庄子与惠子游于濠梁之上，庄子叹鲦鱼出游之乐，而惠子曰：子非鱼，安知鱼之乐？是人性物性两者皆昧也。庄子曰：子非我，安知我不知鱼之乐？是究其不通人性者，所以不通物性也。惠子未闻道者也。其曰我非子不知子者，有人相也；又曰子非鱼不知鱼之乐全者，有物相也。欲无人无我，请循其本。本者，本性也。吾性一尽，万物皆吾性中物也，则鲦鱼之得所，亦吾性中之一物乐也。故我不以鱼知鱼，我于濠上知之也。则贵贱之为一门，小大之为一家之又一征也。03P106B。03P107A。外篇至乐第18。此言至乐非世人之乐也，唯有活身之物，及其无为终始之也，而后能跳乎出机入机之外。天下有至乐，音洛，指逍遥游也。无有哉？反诘之辞，言决有也。有可以活身者，指先天母气也。无有哉？以下正诘之辞。今奚为奚据？奚避奚处？奚就奚去？奚乐奚恶？夫天下之所尊者，富贵寿善也。总提此四字作案，后分解之。所乐者，身安厚味美服好色音声也。所下者，贫贱夭恶也；所苦者，身不得安逸，口不得厚味，形不得美服，目不得好色，耳不得音声。若不得者，则大忧以惧，其为形也亦愚哉！服味声色，失之无伤于己，得之有损于性，而反以不得为忧，非愚而何？夫富者，苦身疾作，多积财而不得尽用，其为形也亦外矣。备举富贵者、寿者、善之不长存者，以为世俗警。吾性本自知足，内其形者知足而已，厚积身死而财无用，非外其形03P107B而何？夫贵者，夜以继日，思虑善否，其为形也亦疏矣。吾身中自有真贵，亲其形者，不失本来面目而已。贵者终日营为思虑以固禄位，而天下有可以活身之物，竟不知思，非疏身而何？人之生也，与忧俱生。寿者惛惛，音昏，久忧不死，何之苦也！忧无不死之术。其为形也亦远矣。遗生而后忘忧，忧忘而后生可乐，而后形为我有。寿者以忧患之身，虑无不死之术，求为引年，非远其形而何？烈士为天下见善矣，未足以活身。吾未知善之诚善邪？音耶。诚不善邪？音耶。若以为善矣，不足活身；以为不善矣，足以活人。故曰：忠谏不听，蹲（音存）循勿争。当逡巡却去而勿与之争。故夫子胥争之以残其形，不争，名亦不成。诚有善无有哉？烈士好名，只知活人而不知活身，谏争是以残形，不成己。无有哉，言名善之必亡也。有言外意，引人当更思寻活身之物。与其为烈士，毋宁为真人，孰乐孰不乐也？有志者思之。今俗之所为与其所乐，吾又未知乐之果乐邪？果不乐，03 P108A，邪？吾观夫俗之所乐，举群趣者，誙誙（音见）然如将不得已，而皆曰乐者，吾未之乐也，亦未之不乐也。果有乐无有哉？吾以无为诚乐矣，又俗之所大苦也。故曰：至乐无乐，至誉无誉。四者，世俗之所乐，世俗所群而趣者，果乐耶？不乐耶？吾之所乐者，无为之乐，忘忧而已。观至乐无乐，则世俗之所乐非真乐也；至誉无誉，则烈士之所争非真名也。天下是非果未可定也。以世俗之乐为是，则不见其是；以为非，彼不自以为非。是非果不可定。虽然，无为可以定是非。至乐活身，唯无为几存。丹经云：始于有作人难见，及至无为众始知。何等快乐！活而不死，以为至无为，庶几可以长存。请尝试言之：天无为以之清，地无为以之宁，故两无为相合，万物皆化。天地有心好，氤氲万物化醇。人能从有为以至无为，则凡胎亦化矣。芒乎芴乎，而无从出乎！芴乎芒乎，而无有象乎！万物职职，皆从无为殖。故曰：天地无为也，而无不为也。03 P108B。人也孰能得无为哉？芒即混芒之意，芴即沕穆之意。无从出者，不见所由始也。职职，尽职也。殖，生也。万物皆从无为生也。人也，天地之心也，焉能得无为哉？知无为则虚静恬淡，而不以苦为乐矣。庄子妻死，惠子吊之，庄子则方箕踞（音据）鼓盆而歌。盆，瓦缶也，鼓之所以节音。惠子曰：与人居，长子老身，死不哭亦足矣，又鼓盆而歌，不亦甚乎！庄子曰：不然。是其始死也，我独何能无然！言焉能不然与世人同情也。察其始而本无生，释氏无生之说本此。非徒无生也，而本无形；非徒无形也，而本无气。生死一气也，气至而聚则生，气反而散则死。杂乎芒芴之间，变而有气，气变而有形，形变而有生。生指知觉运动言，先有形而后有此知觉。今又变而之死，是相与为春夏秋冬四时行也。人且偃然寝于巨室，以天地为巨室，犹言地为大块。而我噭噭（音叫）然随而哭之，自以为不通乎命，故止也。以上论死不足哀。此种无情学问，究，03 P109A，竟性命者得力，且在此处。生死关头，说一个无生法，教人认取本自无来，今亦无去，生死第与寒暑晦明代谢相同，何足关情？支离叔与滑（音骨）介叔观于伯之。支离忘形，滑介忘心，言二子乃识化也。伯，死者之称。观之者，即下观其化也。昆仑之虚（音墟），黄帝之所休。俄而柳（疡也，柳多臃肿，故为疡疖之喻）生其左肘，其意蹶蹶然恶之。支离叔曰：子恶之乎？滑介叔曰：亡，予何恶！生者，假借也。四大假合。假之而生生者，尘垢也。人居尘中犹鱼居水。死生为昼夜，人生之有死生，犹昼夜之循环，必不能免。且吾与子观化而化及我，我又何恶焉？郭象曰：先示有情，然后寻至理以遣之。我本无情，故能无忧，则夫有情者，遂自绝于远旷之域，而迷困于忧乐之境矣。庄子之楚，见空髑，音独，髅，音楼，髐，音敲，然有形，撽，音窍，旁击也，以马捶，音追，因而问之曰：夫子贪生失理而为此乎？南华致髑髅五问，可谓灼见世情忧患之端。髑髅所答，则虽有世患，何由及哉？将子有亡国之事，斧03 P109B。之诛而为此乎？将子有不善之行，愧遗父母妻子之丑而为此乎？将子有冻馁之患而为此乎？将子之春秋故及此乎？郭象曰：庄子非乐死恶生，若然，何谓齐也？所谓齐者，生时安生，死时安死，生死之情齐，则无为当生而忧死耳，此庄子之旨也。于是语卒，援髑髅，枕而卧。夜半，髑髅见梦曰：子之谈者似辩士，诸子所言，皆生人之累也，死则无此矣。子欲闻死之说乎？庄子曰：然。髑髅曰：死，无君于上，无臣于下，亦无四时之事，从然以天地为春秋，虽南面王乐，不能过也。好生者以世事为乐，趣死者以人间为劳，唯超死生者可以论其大矣。庄子不信，曰：吾使司命复生子形，为子骨肉肌肤，反子父母妻子闾里知识，子欲之乎？髑髅深矉，音频，蹙頞曰：吾安能弃南面王乐而复为人间之劳乎？颜渊东之齐，孔子有忧色。子贡下03 P110A。席而问曰：小子敢问，回东之齐，夫子有忧色，何邪？孔子曰：善哉女问！昔者管子有言，甚善之，曰：褚，音主，布袋也，小者不可以怀大，绠，音梗，井绳也，短者不可以汲深。喻齐侯短小之见，不可以大道往说之也。夫若是者，以为命有所成而形有所适也，夫不可损益。受命自然，不可劝成，赋形定分，不可迁适，岂可得而损益之乎？吾恐回与齐侯言尧舜黄帝之道，而重以燧人神农之言。彼将内求于己而不得，不得则惑，人惑则死。内求不得，是不得性命之大道也。己惑不过不闻道，人惑则未有不丧身。且女独不闻邪？昔者海鸟止于鲁郊，鲁侯御而觞之于庙，奏九韶以为乐，具太牢以为膳。鸟乃眩视忧悲，不敢食一脔，不敢饮一杯，3日而死。此以己养养鸟也，非以鸟养养鸟也。夫以鸟养养鸟者，宜栖之深林，游之坛陆，浮 03 P110B。之江湖，食之鳅，音秋，音由，随行，音杭，列而止，委，音威，蛇，音移，而处。彼唯人言之恶闻，奚以夫譊譊，音铙，为乎！御音迓。譊譊，多言。以鸟设喻，谓齐侯不可以尧舜黄帝之道说之，若战争攻守之事，富强之术，则彼将乐闻。以鸟之非所养而养则惊，以彼人之非所言而言则惑也。咸池九韶之乐，张之洞庭之野，鸟闻之而飞，兽闻之而走，鱼闻之而下入，人卒，音猝，闻之，相与还而观之。鱼处水而生，人处水而死，彼必相与异，其好恶故异也。故先圣不一其能，不同其事。人有贤愚，事有古今，故不一不同。名止于实，义设于适，因名以求实，因适以成义，是之谓条达而福持。名实不越，则有条而不塞；义理适用，则祸去而不危矣。列子行食于道从，见百髑髅，攓，音蹇，蓬而指之曰：此段言天地间生物种各不同，不是以小喻大，正谓虽大无异于小也，只是无小大、无贵贱意。而行文整齐中有不整齐，不整齐中有整齐，极妙。唯予与女，音汝，知而未尝死、未尝03P111A生也。言而用未尝死也，察其本始，亦未尝生也。若果养乎？予果欢乎？若果以予为得生而养乎？予果以汝为寂灭而欢乎？种有几，举其化生，凡有几种。得水则为，音继，尘埃为息所吹，浮游水上，如如缕，其名为，盖水苔欲生之先，河中多有此物。先以泽物言者，盖水乃太一之气，此气一动，变而有形，未免假生也。得水土之际则为蛙，音蛙，蠙，音宾，之衣。两岸之旁，水得土气，渐凝渐厚，遂有体质，其色沈绿，名为蛙蠙衣，亦即青苔也。自此以下，言一气而万形，有变化而无死生。生于陵屯则为陵舄。田野中高处曰陵屯。青苔渐渐近土，生于高处为陵舄，即车前草也，又名泽舄，其性利水。陵舄，音昔，得郁栖则为乌足。郁栖者，秽土久积而为粪壤也。车前草生于粪壤中，则变而为乌足草。乌足之根为蛴螬，蝎子。其叶为蝴蝶。草化为虫，一为根所化，人不能见；一为叶所化，人往往见之。蝴蝶胥也化而为虫，生于灶下，其状若脱，其名为鸲掇。一云胥也乃蝴蝶之别名，甚无考据，还是物有相胥生者，不可概论。蝴蝶，草化之虫，质多蠕弱，生野灶之下，得火气以生，化而为虫，无皮无壳，其状若脱，其名为鸲掇。鸲，音渠。03P111B。掇，音夺。鸲掇千日为鸟，其名为干余骨。此一化自鸟足来者最为强健，乃鸲掇伏土千日所化者。干余骨之沬为斯弥，虫名，干余骨之流沬所化者。斯弥为食醯，音希，蠓也，喜酸而聚醯，故其名曰食醯。颐辂生乎食醯，食醯生颐辂也。黄軦，音况，生乎九猷。瞀，音茂，芮，音瑞，生乎腐蠸，音权，又音欢。羊奚，即羊蹄根也。根比于久不生笋之竹，则生青宁。比乎不箰，音笋，久竹生青宁，虫名。青宁生程，有谓延州人至今呼虎豹为程。程生马，马生人。马生人，只以人马为是，或谓繁气而生人类，可乎？搜神记：秦孝公时有马生人。史言长沙武陵蛮生于畜狗，元始祖胎于狼鹿。旧作马齿菜、人参者，非也。以上论气变化，非死非生意。人又反入于机，万物皆出于机，皆入于机。造化到生人住了，不消假借而生。人反入于机者，入于大造炉冶中而不能出其范围也。先自万物说到人，末二句又自人说到万物上去。机，所谓机缄也，始而生者为出机，终而死者为入机。复圭子曰：夫人之乐，皆以外而乐内，惟至乐则以内而乐外03P112A也。天下有至乐无有哉？夫人只知求活于一时，非真活也。不知有不死者而后为可以活。天下有可以活身者无有哉？今观其所为、所据、所避、所处、所就、所去、所乐、所恶，而天下之人情得矣。以富贵寿善为尊者，未有不以身安声色衣食之美为快乐也；以贫贱夭恶为下者，未有不以形劳声色衣食之艰为忧惧也。自知有可以活身而观之，其为形也亦愚矣。使富而可以不死，则苦身疾作而多积财者，胡为财有余而身不得尽用也？非以财货为内而形体为外乎？使贵而可以不死，则贵人昼夜思索多方以为固位计，胡为位虽固而生不固也？非以爵禄为亲而形骸为疏乎？使寿而可以不死，则人 03P112B 生不满百，常怀千忧者，自少至老，惛惛忧无不死之术，而不知求活身之道，非以蓬岛阆苑为遥，而袖怀摩尼为远乎？使名而可以不死，则烈士忠谏当能保其形，胡为善与不善不并立，活身与活人不两立，而子胥竟以残形而成名也？善果存乎不存乎？富贵寿善，世俗之所乐也，乐者未必乐；无为之乐，世俗之所苦也，苦者未必苦。故曰至乐无乐，非无乐也，其乐不在外而在内也；至誉无誉，非无誉也，其誉不贵名而贵实也，而是非乃大定矣。天下之至乐，孰有过于活身哉？活身至无为而有不常存哉？何也？天清地宁，不过以无为而万物化，吾且不知无为之从出，又安知无为之形象？万物，有也；03P113A 无为，无也。无能生有，天地得其无为，故能无不为。天地也，人也，分而为三，苟合而为一，人孰能从有为以至于无为，则至乐活身，虽与天地并存可也。庄子妻死，箕踞鼓盆而歌，惠子讥之以为太甚。庄子曰：不然，夫死者人之终也，吾因其终以追其始，混沌初剖，朕兆未萌，有天地而无万物，无生也而安得有形？无形也而安得有气？自太易变而为太初，为气之始；太初变而为太始，为形之始；太始变而为太素，为生之始。今又变而之死，犹春夏秋冬之递为循环也。生为昼觉，死为夜寝于巨室，而噭噭然哭之者，可谓通于命乎？安知今日之死，不为他日之生？故止而不哭也。支离叔与滑介叔观于伯 03P113B之，滑介叔俄而柳生其左肘。始而恶之者，人情也；继而曰予何恶，以理遣情也。识人为假借地水火风四大而生，总不离尘垢之中，方死方生，方生方死，递相为昼夜，化也。我与子观于伯之观化也，而柳生其肘，我亦化中人也，未能超乎造化，又何恶乎化之及我哉？庄子之楚，见空髑髅之形，因而问之曰：夫子不贪生失理，未必罹此患也；不有亡国之事、斧钺之诛，未必罹此患也；不有不善之行，以遗父母妻子之丑，未必罹此患也；不有冻馁之为，或春秋故及此，未必罹此患也。髑髅见梦曰：子谈似辩士，人生之累也，死则无此矣。子亦知死之乐乎？死无君臣上下，则无执要执详之劳；无春夏 03P114A 秋冬，则无寒暑侵人之患。人生小年也，死则以天地为大年，元会运世为春秋，至逸之极，虽南面王乐不能过矣。庄子不信，曰：吾使司命复若形骸，反若父母妻子闾里知识，子欲之乎？髑髅深颦蹙额曰：吾安能弃南面王乐而复为人间之劳乎？颜渊东之齐，孔子有忧色，曰：褚小者不可以怀大，绠短者不可以汲深。夫若是者，以为命成于一定而形适